尤发新声。傅玄著书曰：“人若钦所闻而忽所见，不亦惑乎？设此六人生于上世，越古今而无俪，何但夔、牙同契哉！”案此说，则自兹以后，皆孙、朱等之遗则也。《宋书》377。志第10。乐二。蔡邕论叙汉乐曰：一曰郊庙神灵，二曰天子享宴，三曰大射辟雍，四曰短箫铙歌。晋郊祀歌五篇，傅玄造。天命有晋，穆穆明明。我其夙夜，祗事上灵。常于时假，迄用有成。于荐玄牡，进夕其牲。崇德作乐，神祇是听。右祠天地五郊夕牲歌一篇。宣文蒸哉，曰靖四方。永言保之，夙夜匪康。光天之命，上帝是皇。嘉乐殷荐，灵祚景祥。神祇隆假，享福无疆。右祠天地五郊迎送神歌一篇。天祚有晋，其命惟新。受终于魏，奄有兆民。燕及皇天，怀柔百神。不显遗烈，之德之纯。享其玄牡，式用肇禋。神祇来格，福禄是臻。时迈其犹，昊天子之。祐享有晋，兆民戴之。畏天之威，敬授民时。不显不承，于犹绎思。皇极斯建，庶绩咸熙。庶几夙夜，惟晋之祺。宣文惟后，克配彼天。抚宁四海，保有康年。于乎缉熙，肆用靖民。爰立曲制，爰修礼纪。作民之极，莫匪资始。克昌厥后，永言保之。PG 378。右飨天地五郊歌三篇。前所作天地郊明堂歌五篇，傅玄造。皇矣有晋，时迈其德。受终于天，光济万国。万国既光，神定厥祥。虔于郊祀，祗事上皇。祗事上皇，百禄是臻。巍巍祖考，克配彼天。嘉牲匪歆，德馨惟飨。受天之祚，神和四畅。右天地郊明堂夕牲歌。于赫大晋，膺天景祥。二帝迈德，宣兹重光。我皇受命，奄有万方。郊祀配享，礼乐孔章。神祇嘉飨，祖考是皇。克昌厥后，保祚无疆。右天地郊明堂降神歌。整泰坛，祀皇神。精气感，百灵宾。蕴朱火，燎芳薪。紫烟游，冠青云。神之体，靡象形。旷无方，幽以清。神之来，光景照。听无闻，视无兆。神之至，举歆歆。灵爽协，动余心。神之坐，同欢娱。泽云翔，化风舒。嘉乐奏，文中声。八音谐，神是听。咸洁斋，并芬芳。烹牷牲，享玉觞。神说飨，歆禋祀。祐大晋，降繁祉。胙京邑，行四海。保天年，穷地纪。右天郊飨神歌。整泰行，俟皇祇。众神感，群灵仪。阴祀设，吉礼施。夜将极，时未移。祇之体，无形象。潜泰幽，洞忽荒。祇之出，昧若有。灵无远，天下母。祇之来，遗光景。照若存，终冥冥。祇之至，举欣欣。舞象德，歌成文。祇之坐，同欢豫。泽雨施，化云布。乐八变，声教敷。物咸享，祇是娱。斋既洁，侍者肃。玉觞进，咸穆穆。飨嘉庆，歆德馨。胙有晋，暨群生。溢九壤，格天庭。保万寿，延亿龄。右地郊飨神歌。经始明堂，享祀匪懈。于皇烈考，光配上帝。赫赫上帝，既高既崇。圣考是配，明德显融。率土敬职，万方来祭。常于PG 379。时假，保祚永世。右明堂飨神歌。宋南郊雅乐登歌三篇，颜延之造。夤威宝命，严恭帝祖。表海炳岱，系唐胄楚。灵鉴浚文，民属睿武。奄受敷锡，宅中拓宇。亘地称皇，罄天作主。月来宾，日际奉土。开元首正，礼交乐举。六曲联事，九官列序。有牷在涤，有洁在俎。以荐王衷，以答神祜。右天地郊夕牲歌。维圣飨帝，维孝飨亲。皇乎备矣，有事上春。礼行宗祀，敬达郊禋。金枝中树，广乐四陈。陟配在京，降德在民。奔精照夜，高燎炀晨。阴明浮烁，沈崇深沦。告成大报，受厘元神。月御案节，星驱扶轮。遥兴远驾，耀耀振振。右天地郊迎送神歌。营泰畤，定天衷。思心睿，谋筮从。建表蕝，设郊宫。田烛置，爟火通。历元旬，律首吉。饰紫坛，坎列室。中星兆，六宗秩。乾宇晏，地区谧。大孝昭，祭礼供。牲日展，盛自躬。具陈器，备礼容。形舞缀，被歌钟。望帝阍，耸神跸。灵之来，辰光溢。洁粢酌，娱太一。明辉夜，华折日日。稞既始，献又终。烟芗鬯，报清穹。飨宋德，祚王功。休命永，福履充。右天地飨神歌。宋明堂歌，谢庄造。地纽谧，乾枢回。华盖动，紫微开。旌蔽日，车若云。驾六气，乘絪缊。晔帝京，辉天邑。圣祖降，五灵集。构瑶戺，耸珠帘。汉拂幌，月栖檐。舞缀畅，钟石融。驻飞景，郁行风。懋粢盛，洁牲牷。百礼肃，群司虔。皇德远，大孝昌。贯九幽，洞三光。神之安，解玉銮。景福至，万宇欢。右迎神歌诗。依汉郊祀迎神，三言，四句一转韵。PG 380。雍台辨朔，泽宫练辰。洁火夕照，明水朝陈。六瑚贲室，八羽华庭。昭事先圣，怀濡上灵。肆夏式敬，升歌发德。永固鸿基，以绥万国。右登歌词。旧四言。维天为大，维圣祖是则。辰居万宇，缀旒下国。内灵八辅，外光四瀛。蒿宫仰盖，日馆希旌。复殿留景，重檐结风。刮楹接纬，达响承虹。设业设虡，在王庭。肇禋祀，克配乎灵。我将我享，维孟之春。以孝以敬，以立我烝民。右歌太祖文皇帝词。依周颂体。参映夕，驷照晨。灵乘震，司青春。雁将向，桐始蕤。柔风舞，暄光迟。萌动达，万品新。润无际，泽无垠。右歌青帝词。三言，依木数。龙精初见大火中，朱光北至圭景同。帝位在离实司衡，水雨方降木槿荣。庶物盛长咸殷阜，恩覃四溟被九有。右歌赤帝词。七言，依火数。履建宅中宇，司绳御四方。裁化遍寒燠，布政周炎凉。景丽条可结，霜明冰可折。凯风扇朱辰，白云流素节。分至乘结晷，启闭集恒度。帝运缉万有，皇灵澄国步。右歌黄帝辞。五言，依土数。百川如镜，天地爽且明。云冲气举，德盛在素精。木叶初下，洞庭始扬波。夜光彻地，翻霜照悬河。庶类收成，岁功行欲宁。浃地奉渥，罄宇承秋灵。右歌白帝辞。九言，依金数。岁既晏，日方驰。灵乘坎，德司规。玄云合，晦鸟路。白云繁，亘天涯。雷在地，时未光。饬国典，闭关梁。四节遍，万物殿。福九域，祚八乡。晨晷促，夕漏延。大阴极，微阳宣。鹊将巢，冰已解。气濡水，风动泉。PG 381。右歌黑帝辞。六言，依水数。蕴礼容，余乐度。灵方留，景欲暮。开九重，肃五达。凤参差，龙已沫。云既动，河既梁。万里照，四空香。神之车，归清都。璇庭寂，玉殿虚。睿化凝，孝风炽。顾灵心，结皇思。右送神歌辞。汉郊祀送神，亦三言。右天郊飨神歌。魏俞儿舞歌四篇，王粲造。汉初建国家，匡九州。蛮荆震服，五刃三革休。安不忘备，武乐修。宴我宾师，敬用御天，永乐无忧。子孙受百福，常与松乔游。烝庶德，莫不咸欢柔。右矛俞新福歌。材官选士，剑弩错陈。应桴蹈节，俯仰若神。绥我武烈，笃我淳仁。自东自西，莫不来宾。右弩俞新福歌。我功既定，庶士咸绥。乐陈我广庭，式宴宾与师。昭文德，宣武威。平九有，抚民黎。荷天宠，延寿尸。千载莫我违。右安台新福歌曲。神武用师士素厉。仁恩广覆，猛节横逝。自古立功，莫我弘大。桓桓征四国，爰及海裔。汉国保长庆，垂祚延万世。右行辞新福歌曲。晋宣武舞歌四篇，傅玄造。惟圣皇篇，矛俞第一。惟圣皇，德巍巍，光四海。礼乐犹形影，文武为表里，乃作巴俞。肆舞士，剑弩齐列，戈矛为之始。进退疾鹰鹞，龙战而豹起。如乱不可乱，动作顺其理，离合有统纪。短兵篇，剑俞第二。剑为短兵，其势险危。疾逾飞电，回旋应规。武节齐声，或合或离。电发星骛，若景若差。兵法攸象，军容是仪。PG 382。军镇篇，弩俞第三。弩为远兵军之镇，其发有机。体难动，往必速，重而不迟。锐精分库，射远中微。弩俞之乐，一何奇！变多姿，退若激，进若飞。五声协，八音谐。宣武象，赞天威。穷武篇，安台行乱第四。穷武者丧，何但败北。柔弱亡战，国家亦废。秦始、徐偃，既已作戒前世。先王鉴其机，修文整武艺。文武足相济，然后得光大。乱曰：高则亢，满则盈。亢必危，盈必倾。去危倾，守以平。冲则久，浊能清。混文武，顺天经。晋宣文舞歌二篇，傅玄造。羽籥舞歌：羲皇之初，天地开元。网罟禽兽，群黎以安。神农教耕，创业诚难。民得粒食，澹然无所患。黄帝始征伐，万品造其端。军驾无常居，是曰轩辕。轩辕既勤止，尧舜匪荒宁。夏禹治水，汤武又用兵。孰能保安逸，坐致太平？圣皇迈乾乾，天下兴颂声，穆穆且明明。惟圣皇，道化彰。澄四海，清三光。万机理，庶事康。潜龙升，仪凤翔。风雨时，物繁昌。却走马，降瑞祥。扬仄陋，简忠良。百禄是荷，眉寿无疆。羽铎舞歌：昔在浑成时，两仪尚未分。阳升垂清景，阴降兴浮云。中和含氛氲，万物各异群。人伦得其序，众生乐圣君。三统继五行，然后有质文。皇王殊运代，治乱亦缤纷。伊大晋，德兼往古。越羲农，邈舜禹。参天地，陵三五。礼唐周，乐韶武。岂唯箫韶，六代具举。泽沾地境，化充天宇。圣明临朝，元凯作辅，普天同乐胥。浩浩元气，遐哉太清。五行流迈，日月代征。随时变化，庶物乃成。圣皇继天，光济群生。化之以道，万国咸宁。受兹介福，延于亿龄。PG 383。晋宗庙歌11篇，傅玄造。我夕我牲，猗欤敬止。嘉豢孔时，供兹享祀。神鉴厥诚，博硕斯歆。神考降飨，以虞孝孙之心。右祠庙夕牲歌。呜呼悠哉！日鉴在兹。以时享祀，神明降之。神明斯降，既祐飨之。祚我无疆，受天之祜。赫赫太上，巍巍圣祖。明明烈考，丕承继序。右祠庙迎送神歌。经始宗庙，神明戾止。申锡无疆，祗承享祀。假哉皇祖，绥予孙子。燕及后昆，锡兹繁祉。右祠征西将军登歌。嘉乐肆庭，荐祀在堂。皇皇宗庙，乃祖先皇。济济辟公，相予蒸尝。享祀不忒，降福穰穰。右祠豫章府君登歌。於邈先后，实司于天。显矣皇祖，帝祉肇臻。本支克昌，资始开元。惠我无疆，享祚永年。右祠颍川府君登歌。於惟曾皇，显显令德。高明清亮，匪竞柔克。保乂命祜，基命惟则。笃生圣祖，光济四国。右祠京兆府君登歌。於铄皇祖，圣德钦明。勤施四方，夙夜敬止。载敷文教，载扬武烈。匡定社稷，龚行天罚。经始大业，造创帝基。畏天之命，于时保之。右祠宣皇帝登歌。执竞景皇，克明克哲。旁作穆穆，惟祗惟畏。纂宣之绪，耆定厥功。登此隽乂，纠彼群凶。业业在位，帝既勤止。惟天之命，於穆不已。PG 384。右祠景皇帝登歌。於皇时晋，允文文皇。聪明睿智，圣敬神武。万机莫综，皇斯清之。虎兕放命，皇斯平之。柔远能迩，简授英贤。创业垂统，勋格皇天。右祠文皇帝登歌。曰晋是常，享祀时序。宗庙致敬，礼乐具举。惟其来祭，普天率土。牺樽既奠，清酤既载。亦有和羹，荐羞斯备。蒸蒸永慕，感时兴思。登歌奏舞，神乐其和。祖考来格，佑我邦家。敷天之下，罔不休嘉。肃肃在位，济济臣工。四海来格，礼仪有容。钟鼓振，管弦理。舞开元，歌永始。神胥乐兮。肃肃在位，臣工济济。小大咸敬，上下有礼。理管弦，振鼓钟。舞象德，歌咏功。神胥乐兮。肃肃在位，有来雍雍。穆穆天子，相惟辟公。礼有仪，乐有则。舞象功，歌咏德。神胥乐兮。右祠庙飨神歌二篇。晋江左宗庙歌13篇，曹毗造11首，王珣造二首。歌高祖宣皇帝，曹毗造。于赫高祖，德协灵符。应运拨乱，厘整天衢。勋格宇宙，化动八区。肃以典刑，陶以玄珠。神石吐瑞，灵芝自敷。肇基天命，道均唐虞。歌世宗景皇帝。景皇承运，纂隆洪绪。皇维重抗，天晖再举。蠢矣二寇，扰我扬楚。乃整元戎，以膏齐斧。亹亹神算，赫赫王旅。鲸鲵既平，功冠帝宇。歌太祖文皇帝。太祖齐圣，王猷诞融。仁教四塞，天基累崇。皇室多难，严清紫宫。威厉秋霜，惠过春风。平蜀夷楚，以文以戎。奄有参墟，声流无穷。PG 385。歌世祖武皇帝。于穆武皇，允龚钦明。应期登禅，龙飞紫庭。百揆时序，听断以情。殊域既宾，伪吴亦平。晨流甘露，宵映朗星。野有击壤，路垂颂声。歌中宗元皇帝。运屯百六，天罗解贯。元皇勃兴，网笼江汉。仰齐七政，俯平祸乱。化若风行，泽犹雨散。沦光更耀，金辉复焕。德冠千载，蔚有余粲。歌肃祖明皇帝。明明肃祖，阐弘帝胙。英风夙发，清晖载路。奸逆纵忒，罔式皇度。躬振朱旗，遂豁天步。宏猷渊塞，高罗云布。品物咸宁，洪基永固。歌显宗成皇帝。于休显宗，道泽玄播。式宣德音，畅物以和。迈德蹈仁，匪礼弗过。敷以纯风，濯以清波。连理映阜，鸣凤栖柯。同规放勋，义盖山河。歌康皇帝。康皇穆穆，仰嗣洪德。为而不宰，雅音四塞。闲邪以诚，镇物以默。威静区宇，道宣邦国。歌孝宗穆皇帝。孝宗夙哲，休音允臧。如彼晨离，耀景扶桑。垂训华幄，流润八荒。幽赞玄妙，爰该曲章。西平僭蜀，北静旧疆。高猷远畅，朝有遗芳。歌哀皇帝。于穆哀皇，圣心虚远。雅好玄古，大庭是践。道尚无为，治存易简。化若风行，民犹草偃。虽曰登遐，徽音弥阐。愔愔云韶，尽美尽善。PG 386。歌太宗简文皇帝，王珣造。皇矣简文，于昭于天。灵明若神，周淡如渊。冲应其来，实与其迁。娓娓心化，日用不言。易而有亲，简而可传。观流弥远，求本越玄。歌烈宗孝武皇帝，王珣造。天鉴有晋，钦哉烈宗。同规文考，玄默允恭。威而不猛，约而能通。神钲一震，九域来同。道积淮海，雅颂自东。气陶淳露，化协时雍。四时祠祀歌，曹毗造。肃肃清庙，巍巍圣功。万国来宾，礼仪有容。钟鼓振，金石熙。宣兆祚，武开基。神斯乐兮。理管弦，有来斯和。说功德，吐清歌。神斯乐兮。洋洋玄化，润被九壤。民无不悦，道无不往。礼有仪，乐有式。咏九功，永无极。神斯乐兮。宋宗庙登歌八篇，王韶之造。绵绵遐绪，昭明载融。汉德未远，尧有遗风。於穆皇祖，永世克隆。本枝惟庆，贻厥靡穷。右祠北平府君登歌。乃立清庙，清庙肃肃。乃备礼容，礼容穆穆。显允皇祖，昭是嗣服。锡兹繁祉，聿怀多福。右祠相国掾府君登歌。四县既序，箫管既举。堂献六瑚，庭舞八羽。先王有典，克禋皇祖。丕显洪烈，永介休祜。右祠开封府君登歌。钟鼓喤喤，威仪将将。温恭礼乐，敬享曾皇。迈德垂仁，系轨重光。天命纯嘏，惠我无疆。右祠武原府君登歌。铄矣皇祖，帝度其心。永言配命，播兹徽音。思我茂猷，Pg 387。如玉如金。骏奔在陛，是鉴是歆。右祠东安府君登歌。烝哉孝皇，齐圣广渊。发祥诞庆，景祚自天。德敷金石，道被管弦。有命既集，徽风永宣。右祠孝皇帝登歌。惟天有命，眷求上哲。赫矣圣武，抚运桓拨。功并敷土，道均汝坟。止戈曰武，经纬称文。鸟龙失纪，云火代名。受终改物，作我宋京。至道惟王，大业有劭。降德兆民，升歌清庙。右祠高祖武皇帝登歌。奕奕寝庙，奉璋在庭。笙籥既列，牺象既盈。黍稷匪芳，明祀惟馨。乐具礼充，洁羞荐诚。神之格思，介以休祯。济济群辟，永观厥成。右祠七庙享神登歌，并以歌章太后篇。世祖孝武皇帝歌，谢庄造。帝锡二祖，长世多祜。於穆睿考，袭圣承矩。玄极弛驭，乾纽坠绪。辟我皇维，缔我宋宇。刊定四海，肇构神京。复礼辑乐，散马堕城。泽牣九有，化浮八瀛。庆云承掖，甘露飞甍。肃肃清庙，徽徽宫。舞蹈象德，笙磬陈风。黍稷非盛，明德惟崇。神其歆止，降福无穷。宣皇太后庙歌。禀祥月辉，毓德轩光。嗣徽妫，思媚周姜。母临万宇，训蔼紫房。朱弦玉籥，式载琼芳。晋四厢乐歌三首，傅玄造。天鉴有晋，世祚圣皇。时齐七政，朝此万方。其一。钟鼓斯震，九宾备礼。正位在朝，穆穆济济。其二。煌煌三辰，实丽于天。君后是象，威仪孔虔。其三。率礼无愆，莫匪迈德。仪刑圣皇，万邦惟则。其四。Pg 388。右天鉴四章，章四句。正旦大会行礼歌。於赫明明，圣德龙兴。三朝献酒，万寿是膺。敷佑四方，如日之升。自天降祚，元吉有征。右《於赫》一章，八句。上寿酒歌。天命大晋，载育群生。於穆上德，随时化成。其一。自祖配命，皇皇后辟。继天创业，宣文之绩。其二。丕显宣文，先知稼穑。克恭克俭，足教足食。其三。既教食之，弘济艰难。上帝是佑，下民所安。其四。天佑圣皇，万邦来贺。虽安勿安，乾乾匪暇。其五。乃正丘郊，乃定冢社。浩浩作宗，光宅天下。其六。惟敬朝飨，爰奏食举。尽礼供御，嘉乐有序。其七。树羽设业，笙镛以间。琴瑟齐列，亦有篪埙。其八。喤鼓钟，锵锵磬管。八音克谐，载夷载简。其九。既夷既简，其大不御。风化潜兴，如云如雨。其10。如云之覆，如雨之润。声教所暨，无思不顺。其11。教以化之，乐以和之。和而养之，时惟邕熙。其12。礼慎其仪，乐节其声。於铄皇繇，既和且平。其13。右《天命》13章，章四句。食举东西厢歌。晋《正德》《大豫》二舞歌二篇，傅玄造。天命有晋，光济万国。穆穆圣皇，文武惟则。在天斯正，在地成德。载韬政刑，载崇礼教。我敷玄化，臻于中道。右《正德舞歌》。於铄皇晋，配天受命。熙帝之光，世德惟圣。嘉乐大豫，保佑万姓。渊兮不竭，冲而用之。先天弗违，虔奏天时。右《大豫舞歌》。晋四厢乐歌17篇，荀勖造。正旦大会行礼歌四篇。於皇元首，群生资始。履端大飨，PG389。敬御繁祉。肆觐群后，爰及卿士。钦顺则元，允也天子。《於皇》一章，八句。当《於赫》。明明天子，临下有赫。四表宅心，惠浃荒貊。柔远能迩，孔淑不逆。来格祁祁，邦家是若。《明明》一章，八句。当《巍巍》。光光邦国，天笃其祜。丕显哲命，顾柔三祖。世德作求，奄有九土。思我皇度，彝伦攸序。《邦国》一章，八句。当《洋洋》。惟祖惟宗，高朗缉熙。对越在天，骏惠在兹。聿求厥成，我皇崇之。式固其犹，往敬用治。《祖宗》一章，八句。当《鹿鸣》。正旦大会王公上寿酒歌一篇。践元辰，延显融。献羽觞，祈令终。我皇寿而隆，我皇茂而嵩。本支奋百世，休祚钟圣躬。《践元辰》一章，八句。当《羽觞行》。食举乐东西厢歌12篇。煌煌七耀，重明交畅。我有嘉宾，是应是贶。邦政既图，接以大飨。人之好我，式遵德让。《煌煌》一章，八句。当《鹿鸣》。宾之初筵，蔼蔼济济。既朝乃宴，以洽百礼。颁以位叙，或廷或陛。登傧台叟，亦有兄弟。胥子陪僚，宪兹度楷。观颐养正，降福孔偕。《宾之初筵》一章，12句。当《於穆》。昔我三后，大业是维。今我圣皇，焜耀前晖。奕世重规，明照九畿。思辑用光，时罔有违。陟禹之迹，莫不来威。天被显禄，福履是绥。三后一章12句。当昭昭。Pg 390。赫矣太祖，克广明德。廓开宇宙，正世立则。变化不经，民无瑕慝。创业垂统，兆我晋国。赫矣一章八句。当华华。烈文伯考，时惟帝景。夷险平乱，威而不猛。御衡不迷，皇涂焕炳。七德咸宣，其宁惟永。烈文一章八句。当朝宴。猗欤盛欤，先皇圣文。则天作孚，大哉为君。慎徽五典，帝载是勤。文武发挥，茂建嘉勋。修己济治，民用宁殷。怀远烛幽，玄教氛氲。善世不伐，服事参分。德博化隆，道冒无垠。猗欤一章16句。当盛德。隆化洋洋，帝命溥将。登我晋道，越惟圣皇。龙飞革运，临焘八荒。睿哲钦明，配踪虞唐。封建厥福，骏发其祥。三朝习吉，终然允臧。其臧惟何，总彼万方。元侯列辟，四岳蕃王。时见世享，率兹有常。旅揖在庭，嘉客在堂。宋卫既臻，陈留山阳。我有宾使，观国之光。贡贤纳计，献璧奉璋。保佑命之，申锡无疆。隆化一章28句。当绥万邦。振鹭于飞，鸿渐其翼。京邑穆穆，四方是式。无竞惟人，王纲允敕。君子来朝，言观其极。振鹭一章八句。当朝朝。翼翼大君，民之攸暨。信理天工，惠康不匮。将远不仁，训以淳粹。幽明有伦，俊乂在位。九族既睦，庶邦顺比。开元布宪，四海鳞萃。协时正统，殊涂同致。厚德载物，灵心隆贵。敷奏谠言，纳以无讳。树之典象，诲之义类。上教如风，下应如卉。一人有庆，群萌以遂。我后宴喜，令闻不坠。翼翼一章26句。当顺天。既宴既喜，翕是万邦。礼仪卒度，物有其容。晣晣庭，Pg 391，燎，喤喤鼓钟。笙磬咏德，万舞象功。八音克谐，俗易化从。其和如乐，庶品时邕。既宴一章12句。当陟天庭。时邕份份，六合同尘。往我祖宣，威静殊邻。首定荆楚，遂平燕秦。亹亹文皇，迈德流仁。爰造草昧，应乾顺民。灵瑞告符，休征响震。天地弗违，以和神人。既戡庸蜀，吴会是宾。肃慎率职，楛矢来陈。韩濊进乐，均协清钧。西旅献獒，扶南效珍。蛮裔重译，玄齿文身。我皇抚之，景命惟新。时邕一章26句。当参两仪。愔愔嘉会，有闻无声。清酤既奠，笾豆既馨。礼充乐备，箫韶九成。恺乐饮酒，酣而不盈。率土欢豫，邦国以宁。王猷允塞，万载无倾。嘉会一章12句。晋正德大豫二舞歌二篇，荀勖造。人文垂则，盛德有容。声以依咏，舞以象功。干戚发挥，节以笙镛。羽籥云会，翊宣令踪。敷美尽善，允协时邕。焕炳其章，光乎万邦。万邦洋洋，承我晋道。配天作享，元命有造。上化如风，民应如草。穆穆斌斌，形于缀兆。文武旁作，庆流四表。无竞维烈，永世是绍。右正德舞歌。豫顺以动，大哉惟时。时迈其仁，世载邕熙。兆我区夏，宣文是基。大业惟新，我皇隆之。重光累曜，钦明文思。迄用有成，惟晋之祺。穆穆圣皇，受命既固。品物咸宁，芳烈云布。文教旁通，笃以淳素。玄化洽畅，被之暇豫。作乐崇德，同美韶濩。浚邈幽遐，式遵王度。右大豫舞歌。晋四箱乐歌16篇，张华造。PG 392。称元庆，奉寿觞。后皇延遐祚，安乐抚万方。右王公上寿诗一章。明明在上，丕显厥繇。翼翼三寿，蕃后惟休。群生渐德，六合承流。三正元辰，朝庆鳞萃。华夏奉职贡，八荒觐殊类。黻冕充广庭，鸣玉盈朝位。济济朝位，言观其光。仪序既以时，礼文涣以彰。思皇享多祜，嘉乐永无央。九宾在庭，胪赞既通。升瑞奠贽，乃侯乃公。穆穆天尊，隆礼动容。履端承元吉，介福御万邦。朝享，上下咸雍。崇多仪，繁礼容。舞盛德，歌九功。扬芳烈，播休踪。皇化洽，洞幽明。怀柔百神，辑祥祯。潜龙跃，雕虎仁。仪凤鸟，届游麟。枯蠹荣，竭泉流。菌芝茂，枳棘柔。和气应，休征滋。协灵符，彰帝期。绥宇宙，万国和。昊天成命，赉皇家，赉皇家。世资圣哲，三后在天，启鸿烈。启鸿烈，隆王基。率土讴吟，欣戴于时。恒文示象，代气著期。泰始开元，龙升在位。四隩同风，燮宁殊类。五韪来备，嘉生以遂。凝庶绩，臻太康。申繁祉，胤无疆。本枝百世，继绪不忘。继绪不忘，休有烈光。永言配命，惟晋之祥。圣明统世，笃皇仁。广大配天地，顺动若陶钧。玄化参自然，至德通神明。清风畅八极，流泽被无垠。於皇时晋，奕奕齐圣。惟天降嘏，神祇保定。弘济区夏，允集大命。有命既集，光帝猷。大明重耀，鉴六幽。声教洋溢，惠滂流。惠滂流，移风俗。多士盈朝，贤俊比屋。敦世心，斫雕反素朴。反素朴，怀庶方。干戚舞阶庭，疏狄说遐荒。扶南假重译，肃慎袭衣裳。云覆雨施，德洽无疆。旁作穆穆，仁化PG 393。翔。朝元日，宾王庭。承宸极，当盛明。衍和乐，竭祗诚。仰嘉惠，怀德馨。游淳风，泳淑清。协亿兆，同欢荣。建皇极，统天位。运阴阳，御六气。殷群生，成性类。王道浃，治功成。人伦序，俗化清。虔明祀，祗三灵。崇礼乐，式仪刑。庆元吉，宴三朝。播金石，咏泠箫。奏九夏，舞云韶。迈德音，流英声。八纮一，六合宁。六合宁，承圣明。王泽洽，道登隆。绥函夏，总华戎。齐德教，混殊风。混殊风，康万国。崇夷简，尚敦德。弘王度，表遐则。右食举东西厢乐诗11章。於赫皇祖，迪哲齐圣。经纬大业，基天之命。克开洪绪，诞笃天庆。旁济彝伦，仰齐七政。烈烈景皇，克明克聪。静封略，定勋功。成民立政，仪刑万邦。式固崇轨，光绍前踪。允文烈考，濬哲应期。参德天地，比功四时。大亨以正，庶绩咸熙。肇启晋宇，遂登皇基。明明我后，玄德通神。受终正位，协应天人。容民厚下，育物流仁。跻我王道，晖光日新。右雅乐正旦大会行礼诗四章。晋正德、大豫二舞歌二篇，张华造。正德舞歌诗。曰皇上天，玄鉴惟光。神器周回，五德代章。祚命于晋，世有哲王。弘济区夏，甄陶万方。大明垂耀，旁烛无疆。蚩蚩庶类，风德永康。皇道惟清，礼乐斯经。金石在县，万舞在庭。象容表庆，协律被声。轶武超濩，取节六英。同进退让，化渐无形。太和宣洽，通于幽冥。大豫舞歌诗。Pg 394。惟天之命，符运有归。赫赫大晋，三后重晖。继明绍世，光抚九围。我皇绍期，遂在璇玑。群生属命，奄有庶邦。慎徽五典，玄教遐通。万方同轨，率土咸雍。爰制大豫，宣德舞功。淳化既穆，王道协隆。仁及草木，惠加昆虫。亿兆夷人，说仰皇风。丕显大业，永世弥崇。晋四厢歌16篇，成公绥造。上寿酒，乐未央。大晋应天庆，皇帝永无疆。右诗一章，王公上寿酒所用。穆穆天子，光临万国。多士盈朝，莫匪俊德。流化罔极，王猷允塞。嘉会置酒，嘉宾充庭。羽旄耀辰极，钟鼓振泰清。百辟朝三朝，彧彧明仪刑。济济锵锵，金振玉声。礼乐具，宴嘉宾。眉寿祚圣皇，景福惟日新。群后戾止，有来雍雍。献酬纳贽，崇此礼容。丰肴万俎，旨酒千钟。嘉乐尽乐宴，福禄咸攸同。乐哉，天下安宁。道化行，风俗清。箫韶作，咏九成。年丰穰，世泰平。至治哉，乐无穷。元首聪明，股肱忠。澍丰泽，扬清风。嘉瑞出，灵应彰。麒麟见，凤凰翔。醴泉涌，流中唐。嘉禾生，穗盈箱。降繁祉，祚圣皇。承天位，统万国。受命应期，授圣德。四世重光，宣开洪业，景克昌。文钦明，德弥彰。肇启晋邦，流祚无疆。泰始建元，凤凰龙兴。龙兴伊何，享祚万乘。奄有八荒，化育黎蒸。图书焕炳，金石有征。德光大，道熙隆。被四表，格皇穹。奕奕万嗣，明明显融。高朗令终，保兹永祚，与天比崇。圣皇君四海，顺人应天期。三叶合重光，泰始开洪基。明耀参日月，功化侔四时。宇宙清且泰，黎庶咸雍熙。善哉雍熙。PG 395。惟天降命，翼仁佑圣。于穆三皇，载德弥盛。总齐璇玑，光统七政。百揆时序，化若神圣。四海同风，兴至仁。济民育物，拟陶钧。拟陶钧，垂惠润。皇皇群贤，峨峨英俊。德化宣，芬芳播来胤。播来胤，垂后昆。清庙何穆穆，皇极辟四门。皇极辟四门，万机无不综。亹亹翼翼，乐不及荒，饥不遑食。大礼既行，乐无极。登昆仑，上层城。乘飞龙，升泰清。冠日月，佩五星。扬虹霓，建彗旌。披庆云，荫繁荣。览八极，游天庭。顺天地，和阴阳。序四气，耀三光。张帝网，正皇纲。播仁风，流惠康。迈洪化，振灵威。怀万方，纳九夷。朝阊阖，宴紫微。建五旗，罗钟虡。列四县，奏韶武。铿金石，扬旌羽。纵八佾，巴渝舞。咏雅颂，和律吕。于胥乐，乐圣主。化荡荡，清风泄。总英雄，御俊杰。开宇宙，扫四裔。光缉熙，美圣哲。超百代，扬休烈。流景祚，显万世。皇皇显祖，翼世佐时。宁济六合，受命应期。神武鹰扬，大化咸熙。廓开皇衢，用成帝基。光光景皇，无竞维烈。匡时拯俗，休功盖世。宇宙既康，九域有截。天命降监，启祚明哲。穆穆烈考，克明克俊。实天生德，诞膺灵运。肇建帝业，开国有晋。载德奕世，垂庆洪胤。明明圣帝，龙飞在天。与灵合契，通德幽玄。仰化青云，俯育重渊。受灵之佑，于万斯年。右雅乐正旦大会行礼诗15章。宋四厢乐歌五篇，王韶之造。于铄我皇，礼仁包元。齐明日月，比量乾坤。陶甄百王，稽则黄轩。訏谟定命，辰告四藩。PG 396。将将藩后，翼翼群僚。盛服待晨，明发来朝。飨以八珍，乐以九韶。仰祗天颜，厥猷孔昭。法章既设，初筵长舒。济济列辟，端委皇除。饮和无盈，威仪有余。温恭在位，敬终如初。九功既歌，六代惟时。被德在乐，宣道以诗。穆矣太和，品物咸熙。庆积自远，告成在兹。右肆夏乐歌四章。客入，于四厢振作于铄曲。皇帝当阳，四厢振作将将曲。皇帝入变服，四厢振作于铄、将将二曲。又黄钟、太簇二厢作法章、九功二曲。大哉皇宋，长发其祥。纂系在汉，统源伊唐。德之克明，休有烈光。配天作极，辰居四方。皇矣我后，圣德通灵。有命自天，诞授休祯。龙飞紫极，造我宋京。光宅宇宙，赫赫明明。右大会行礼歌二章。姑洗厢作。献寿爵，庆圣皇。灵祚穷二仪，休明等三光。右王公上寿歌一章。黄钟厢作。明明大宋，缉熙皇道。则天垂化，光定天保。天保既定，肆觐万方。礼繁乐富，穆穆皇皇。沔彼流水，朝宗天池。洋洋贡职，抑抑威仪。既习威仪，亦闲礼容。一人有则，作孚万邦。烝哉我皇，固天诞圣。履端惟始，对越休庆。如天斯久，如日斯盛。介兹景福，永固骏命。右殿前登歌三章，别有金石。晨羲载耀，万物咸睹。嘉庆三朝，礼乐备举。元正肇始，典章晖明。万方毕来贺，华裔充皇庭。多士盈九位，俯仰观玉声。恂恂俯仰，载烂其辉。鼓钟震天区，礼容塞皇闱。思乐穷休庆，福履同所归。PG397。五玉既献，三帛是荐。尔公尔侯，鸣玉华殿。皇皇圣后，降礼南面。元首纳嘉礼，万邦同欢愿。休哉，君臣嘉宴。建五旗，列四县。乐有文，礼无倦。融皇风，穷一变。体至和，感阴阳。德无不柔，繁休祥。瑞徽璧，应嘉钟。舞灵凤，跃潜龙。景星见，甘露坠。木连理，禾同穗。玄化洽，仁泽敷。极祯瑞，穷灵符。怀荒裔，绥齐民。荷天佑，靡不宾。靡不宾，长世弘盛。昭明有融，繁嘉庆。繁嘉庆，熙帝载。合气成和，苍生欣戴。三灵协瑞，惟新皇代。王道四达，流仁布德。穷理咏乾元，垂训顺帝则。灵化侔四时，幽诚通玄默。德泽被八纮，乾宁轨万国。皇猷缉，咸熙泰。礼仪焕帝庭，要荒服遐外。被发袭缨冕，左衽回衿带。天覆地载，流泽汪濊。声教布濩，德光大。开元辰，毕来王。奉贡职，朝后皇。鸣珩佩，观典章。乐王度，说徽芳。陶盛化，游太康。丕昭明，永克昌。惟永初，德丕显。齐七政，敷五典。彝伦序，洪化阐。王泽流，太平始。树声教，明皇纪。和灵祇，恭明祀。衍景祚，膺嘉祉。礼有容，乐有仪。金石陈，牙羽施。迈《武》《濩》，均《咸池》。歌《南风》，舞德称。文武焕，颂声兴。王道纯，德弥淑。宁八表，康九服。道礼让，移风俗。移风俗，永克融。歌盛美，告成功。咏徽烈，邈无穷。右食举歌10章。黄钟、太蔟二厢更作。黄钟作《晨羲》《体至和》《王道》《开元辰》《礼有容》五曲。太蔟作《五玉》《怀荒裔》《皇猷缉》《惟永初》《王道纯》五曲。宋《前舞》《后舞》歌二篇，王韶之造。於赫景明，天监是临。乐来伊阳，礼作惟阴。歌自德富，PG398。舞由功深。庭列宫县，陛罗瑟琴。翿籥繁会，笙磬谐音。《箫韶》虽古，九成在今。导志和声，德音孔宣。光我帝基，协灵配乾。仪刑六合，化穆自然。如彼云汉，为章于天。熙熙万类，陶和当年。击辕中韶，永世弗骞。右前舞歌一章。晋正德之舞，蕤宾厢作。假乐圣后，实天诞德。积美自中，王猷四塞。龙飞在天，仪刑万国。钦明惟神，临朝渊默。不言之化，品物咸德。告成于天，铭勋是勒。翼翼厥猷，娓娓其仁。顺天创制，因定和神。海外有截，九围无尘。冕旒司契，垂拱临民。乃舞大豫，钦若天人。纯嘏孔休，万载弥新。右后舞歌一章。晋大豫之舞，蕤宾厢作。章庙乐舞歌词。杂歌悉同用太庙词，唯三后别撰。殷淡造。宾出入奏肃成乐歌词二章。彝承孝曲，恭事严圣。浃天奉赆，罄壤齐庆。司仪具序，羽容夙彰。芬枝扬烈，黼构周张。助宝奠轩，酎珍充庭。璆县凝会，涓朱伫声。先期选礼，肃若有承。祗对灵祉，皇庆昭膺。尊事威仪，晖容昭叙。迅恭神明，梁盛牲俎。肃肃严宫，蔼蔼崇基。皇灵降祉，百祗具司。戒诚望夜，端列承朝。依微昭旦，物色轻霄。鸿庆遐鬯，嘉荐令芳。翊帝明德，永祚流光。牲出入奏引牲乐歌词。维诚洁飨，维孝奠灵。敬芬黍稷，敬涤牺牲。骍茧在豢，载溢载丰。以承宗祀，以肃皇衷。萧芳四举，华火周传。神监孔昭，嘉是柔牷。荐豆呈毛血奏嘉荐乐歌词。肇禋戒祀，礼容咸举。六典饰文，九司昭序。牲柔既昭，仪刚既陈。恭涤惟清，敬事惟神。加笾再御，兼俎重荐。节动 pg 399 轩越，声流金县。奕奕幄，娓娓严闱。洁诚夕鉴，端服晨晖。圣灵戾止，翊我皇则。上绥四宇，下洋万国。永言孝飨，孝飨有容。傧僚赞列，肃肃雍雍。右夕牲歌词。迎神奏韶夏乐歌词。宫黝黝，复殿微微。璇除肃照，釭璧彤辉。黼帟神凝，玉堂严馨。圆火夕耀，方水朝清。金枝委树，翠镫伫县。渟波澄宿，华汉浮天。恭事既夙，虔心有慕。仰降皇灵，俯宁依祚。皇帝入庙北门奏永至乐歌词。皇明鬯矣，孝容以昭。銮华羽走列，拂汉涵滈。申申嘉夜，翊翊休朝。行金景送，步玉风韶。师承祀则，肃对禋祧。太祝祼地奏登歌乐词二章。帝容承祀，练时涓日。九重彻关，四灵宾室。肃倡函音，庶旄委佾。休灵告飨，嘉荐尚芬。玉瑚饰列，桂簋昭陈。具司选礼，翼翼振振。祼崇祀典，酎恭孝时。礼无爽物，信靡愧词。精华孚鬯，诚监昭通。升歌翊节，下管调风。皇心履变，敬明尊亲。大哉孝德，至矣交神。章皇太后神室奏章德凯容之乐舞歌词。幽瑞浚灵，表彰嫔圣。翊载徽文，敷光崇庆。上纬缠祥，中维饰咏。永属辉猷，联昌景命。昭皇太后神室奏昭德凯容之乐舞歌词，明帝造。表灵躔象，缵仪纬风。膺华丹耀，登瑞紫穹。训形霄宇，武彰宸宫。腾芬金会，写德声容。宣皇太后神室奏宣德凯容之乐舞歌词，明帝造。天枢凝耀，地纽俪辉。联光腾世，炳庆翔机。薰蔼中宇，PG400。景缠上微。玉颂镂德，金籥传徽。皇帝还东壁受福酒奏嘉时之乐舞词。礼荐洽，福时昌。皇圣膺嘉祐，帝业凝休祥。居极乘景运，宅德瑞中王。澄明临四表，精华延八乡。洞海周声惠，彻宇丽乾光。灵庆缠世祉，鸿烈永无疆。送神奏昭夏之乐舞歌词二章。大孝备，盛礼丰。神安留，嘉乐充。旋驾耸，泛青穹。延八虚，辟四空。蔼流景，肃行风。昭融教，缉风度。恋皇灵，结深慕。解羽县，辍华树。背璇除，端玉辂。流汪濊，庆国步。皇帝诣便殿奏休成之乐歌词。酾醴俱登，嘉俎咸荐。飨洽诚陈，礼周乐遍。祝词罢祼，序容辍县。跸动端庭，銮回严殿。神仪驻景，华汉亭虚。八灵案卫，三祇解途。翠盖耀澄，罽帟凝宸。玉镳息节，金辂怀音。式诚达孝，底心肃感。追凭皇鉴，思承渊范。神锡懋祉，四纬昭明。仰福帝徽，俯齐庶生。PG401。志第11。乐3。但歌四曲，出自汉世。无弦节，作伎，最先一人唱，三人和。魏武帝尤好之。时有宋容华者，清彻好声，善唱此曲，当时特妙。自晋以来，不复传，遂绝。相和，汉旧歌也。丝竹更相和，执节者歌。本一部，魏明帝分为二，更递夜宿。本17曲，朱生、宋识、列和等复合之为13曲。相和。驾六龙，气出倡，武帝词。驾六龙乘风而行，行四海外。路下之八邦，历登高山，临溪谷，乘云而行，行四海外，东到泰山。仙人玉女，下来遨游。骖驾六龙，饮玉浆，河水尽，不东流。解愁腹，饮玉浆。奉持行，东到蓬莱山，上至天之门。玉阙下，引见得入，赤松相对，四面顾望，视正焜煌。开王心正兴，其气百道至，传告无穷。闭其口，但当爱气，寿万年。东到海，与天连。神仙之道，出窈入冥。常当专之，心恬忄詹无所愒欲，闭门坐自守，天与期气。愿得神之人，乘驾云车，骖驾白鹿，上到天之门，来赐神之药。跪受之，敬神齐。当如此，道自来。华阴山，自以为大，高百丈，浮云为之盖。仙人欲来，出随风，列之雨。吹我洞箫鼓瑟琴，何酒与歌戏。今日相乐诚为乐，玉女起，起舞移数时。鼓吹一何嘈嘈，从西北来时，仙道多驾烟，乘云驾龙，郁何艹务。遨游八极，乃到昆仑，PG402。之山，西王母侧。神仙金止玉亭，来者为谁？赤松王乔，乃德旋之门。乐共饮食到黄昏，多驾合坐，万岁长宜子孙。游君山，甚为真，磪䃬砟硌，尔自为神。乃到王母台，金阶玉为堂，芝草生殿旁。东西厢，客满堂。主人当行觞，坐者长寿遽何央。长乐甫始宜孙子，常愿主人增年，与天相守。《厥初生》，《精列》，武帝词。厥初生，造化之陶物，莫不有终期。莫不有终期，圣贤不能免，何为怀此忧？愿螭龙之驾，思想昆仑居。思想昆仑居，见期于迂怪，志意在蓬莱。志意在蓬莱，周孔圣徂落，会稽以坟丘。会稽以坟丘，陶陶谁能度？君子以弗忧。年之暮奈何？过时时来微。《江南可采莲》，《江南》，古词。江南可采莲，莲叶何田田。鱼戏莲叶间，鱼戏莲叶东，鱼戏莲叶西，鱼戏莲叶南，鱼戏莲叶北。《天地间》，《度关山》，武帝词。天地间，人为贵。立君牧民，为之轨则。车辙马迹，经纬四极。黜陟幽明，黎庶繁息。於铄贤圣，总统邦域。封建五爵，井田刑狱。有燔丹书，无普赦赎。皋陶甫刑，何有失职？嗟哉后世，改制易律。劳民为君，役赋其力。舜漆食器，畔者十国。不及唐尧，采椽不斫。世叹伯夷，欲以厉俗。侈恶之大，俭为恭德。许由推让，岂有讼曲？兼爱尚同，疏者为戚。《东光乎》，《东光乎》，古词。东光乎，苍梧何不乎？苍梧多腐粟，无益诸军粮。诸军游荡子，早行多悲伤。《登山有远望》，《十五》，文帝词。登山而远望，溪谷多所有。楩柟千余尺，众草之盛茂。华叶耀人目，五色难可纪。雉雊山鸡鸣，虎啸谷风起。号罴当我PG 403。道，狂顾动牙齿。《惟汉22世》，《薤露》，武帝词。惟汉22世，所任诚不良。沐猴而冠带，智小而谋强。犹豫不敢断，因狩执君王。白虹为贯日，己亦先受殃。贼臣持国柄，杀主灭宇京。荡覆帝基业，宗庙以燔丧。播越西迁移，号泣而且行。瞻彼洛城郭，微子为哀伤。《关东有义士》，《蒿里行》，武帝词。关东有义士，兴兵讨群凶。初期会孟津，乃心在咸阳。军合力不齐，踌躇而雁行。势利使人争，嗣还自相戕。淮南弟称号，刻玺于北方。铠甲生虮虱，万姓以死亡。白骨露于野，千里无鸡鸣。生民百遗一，念之绝人肠。《对酒歌太平时》，《对酒》，武帝词。对酒歌，太平时，吏不呼门。王者贤且明，宰相股肱皆忠良。咸礼让，民无所争讼。3年耕有9年储，仓谷满盈，斑白不负戴。雨泽如此，五谷用成。却走马以粪其土田。爵公侯伯子男，咸爱其民，以黜陟幽明。子养有若父与兄。犯礼法，轻重随其刑。路无拾遗之私，囹圄空虚，冬节不断人。耄耋皆得以寿终，恩德广及草木昆虫。《鸡鸣高树颠》，《鸡鸣》，古词。鸡鸣高树颠，狗吠深宫中。荡子何所之？天下方太平。刑法非有贷，柔协正乱名。黄金为君门，璧玉为轩阑堂。上有双尊酒，作使邯郸倡。刘玉碧青甓，后出郭门王。舍后有方池，池中双鸳鸯。鸳鸯72，罗列自成行。鸣声何啾啾，闻我殿东箱。兄弟四五人，皆为侍中郎。5日一时来，观者满道傍。黄金络马头，何煌煌。桃生露井上，李树生桃傍，虫来啮桃根，李树代桃僵。树木身相代，兄弟还相忘。乌生八九子，乌生，古词。Pg 404。乌生八九子，端坐秦氏桂树间。唶我秦氏，家有游遨荡子，工用睢阳强苏合弹。左手持强弹，两丸出入乌东西。唶我一丸即发中乌身，乌死魂魄飞扬上天。阿母生乌子时，乃在南山岩石间。唶我人民安知乌子处，蹊径窈窕安从通。白鹿乃在上林西苑中，射工尚复得白鹿脯哺。唶我黄鹄摩天极高飞，后宫尚复得烹煮之。鲤鱼乃在洛水深渊中，钓钩尚得鲤鱼口。唶我人民生各各有寿命，死生何须复道前后。平陵东，平陵，古词。平陵东，松柏桐，不知何人劫义公。劫义公在高堂下，交钱100万两走马。两走马，亦诚难，顾见追吏心中恻。心中恻，血出漉，归告我家卖黄犊。弃故乡，亦在瑟调东西门行，陌上桑，文帝词。弃故乡，离室宅，远从军旅万里客。披荆棘，求阡陌，侧足独窘步，路局笮。虎豹嗥动，鸡惊，禽失群，鸣相索。登南山，奈何蹈盘石，树木丛生郁差错。寝蒿草，荫松柏，涕泣雨面沾枕席。伴旅单，稍稍日零落，惆怅窃自怜，相痛惜。今有人，陌上桑，楚词钞。今有人，山之阿，被服薜荔带女萝。既含睇，又宜笑，子恋慕予善窈窕。乘赤豹，从文狸，辛夷车驾结桂旗。被石兰，带杜衡，折芳拔荃遗所思。处幽室，终不见，天路险艰独后来。表独立，山之上，云何容容而在下。杳冥冥，羌昼晦，东风飘飖神灵雨。风瑟瑟，木搜搜，思念公子徒以忧。驾虹霓，陌上桑，武帝词。驾虹霓，乘赤云，登彼九疑历玉门。济天汉，至昆仑，见西王母，谒东君。交赤松，及羡门，受要秘道爱精神。食芝英，饮醴泉，拄杖桂枝佩秋兰。绝人事，游浑元，若疾风游欻飘飘。景未移，行数千，寿如南山不忘愆。Pg 405。清商三调歌诗，荀勖撰，旧词施用者。平调。周西，《短歌行》，武帝词，六解。周西伯昌，怀此圣德，参分天下，而有其二。修奉贡献，臣节不坠。崇侯谗之，是以拘系。一解。后见赦原，赐之斧钺，得使征伐。为仲尼所称，达及德行，犹奉事殷，论叙其美。二解。齐桓之功，为霸之首，九合诸侯，一匡天下。一匡天下，不以兵车。正而不谲，其德传称。三解。孔子所叹，并称夷吾，民受其恩。赐与庙胙，命无下拜。小白不敢尔，天威在颜咫尺。四解。晋文亦霸，躬奉天王。受赐珪瓒、秬鬯、雕弓、卢弓、矢千、虎贲300人。五解。威服诸侯，师之者尊。八方闻之，名亚齐桓。河阳之会，诈称周王，是以其名纷葩。六解。秋风，燕歌行，文帝词，七解。秋风萧瑟天气凉，草木摇落露为霜。一解。群燕辞归鹄南翔，念君客游多思肠。二解。慊慊思归恋故乡，君何淹留寄他方。三解。贱妾茕茕守空房，忧来思君不敢忘。四解。不觉泪下沾衣裳，援瑟鸣弦发清商。五解。短歌微吟不能长，明月皎皎照我床。六解。星汉西流夜未央，牵牛织女遥相望，尔独何辜限河梁。七解。仰瞻，短歌行，文帝词，六解。仰瞻帷幕，俯察几筵。其物如故，其人不存。一解。神灵倏忽，弃我遐迁。靡瞻靡恃，泣涕连连。二解。呦呦游鹿，衔草鸣麑。翩翩飞鸟，挟子巢栖。三解。我独孤茕，怀此百离。忧心孔疚，莫我能知。四解。人亦有言，忧令人老。嗟我白发，生一何早。五解。长吟永叹，怀我圣考。曰仁者寿，胡不是保。六解。别日，燕歌行，文帝词，六解。PG 406。别日何易会日难，山川悠远路漫漫。一解。郁陶思君未敢言，寄书浮云往不还。二解。涕零雨面毁形颜，谁能怀忧独不叹。三解。耿耿伏枕不能眠，披衣出户步东西。四解。展诗清歌聊自宽，乐往哀来摧心肝。悲风清厉秋气寒，罗帷徐动经秦轩。五解。仰戴星月观云间，飞鸟晨鸣，声气可怜，留连顾怀不自存。六解。对酒，短歌行，武帝词，六解。对酒当歌，人生几何？譬如朝露，去日苦多。一解。慨当以慷，忧思难忘。以何解愁？唯有杜康。二解。青青子衿，悠悠我心。但为君故，沈吟至今。三解。明明如月，何时可掇？忧从中来，不可断绝。四解。呦呦鹿鸣，食野之苹。我有嘉宾，鼓瑟吹笙。五解。山不厌高，水不厌深。周公吐哺，天下归心。六解。清调。晨上，秋胡行，武帝词。晨上散关山，此道当何难。晨上散关山，此道当何难。牛顿不起，车堕谷间。坐磐石之上，弹五弦之琴，作为清角韵，意中述烦。歌以言志，晨上散关山。一解。有何三老公，卒来在我傍。有何三老公，卒来在我傍。员掩被裘，似非恒人。谓卿云何，困苦以自怨，徨徨所欲，来到此间。歌以言志，有何三老公。二解。我居昆仑山，所谓者真人。我居昆仑山，所谓者真人，道深有可得。名山历观，遨游八极，枕石漱流饮泉。沈吟不决，遂上升天。歌以言志，我居昆仑山。三解。去去不可追，长恨相牵攀。去去不可追，长恨相牵攀。夜夜安得寐，惆怅以自怜。正而不谲，辞赋依因。经传所过，西来所传。歌以言志，去去不可追。四解。又本：晨上散关山，此道当何难。有何三老公，卒来，PG 407。在我傍。我居我昆仑山，所谓真人，去不可追，长相牵攀。北上，苦寒行，武帝词，六解。北上太行山，艰哉何巍巍。羊肠坂诘屈，车轮为之摧。一解。树木何萧瑟，北风声正悲。熊罴对我蹲，虎豹夹道啼。二解。溪谷少人民，雪落何霏霏。延颈长叹息，远行多所怀。三解。我心何佛郁，思欲一东归。水深桥梁绝，中道正裴回。四解。迷惑失径路，暝无所宿栖。行行日以远，人马同时饥。五解。担囊行取薪，斧冰持作糜。悲彼东山诗，悠悠使我哀。六解。愿登，秋胡行，武帝词，五解。愿登泰华山，神人共远游。经历昆仑山，到蓬莱。飘飖八极，与神人俱。思得神药，万岁为期。歌以言志，愿登泰华山。一解。天地何长久，人道居之短。世言伯阳，殊不知老，赤松王乔，亦云得道。得之未闻，庶以寿考。歌以言志，天地何长久。二解。明明日月光，何所不光昭？二仪合圣化，贵者独人不？万国率土，莫非王臣。仁义为名，礼乐为荣。歌以言志，明明日月光。三解。四时更逝去，昼夜以成岁。大人先天，而天弗违。不戚年往，世忧不治。存亡有命，虑之为蚩。歌以言志，四时更逝去。四解。戚戚欲何念？欢笑意所之。盛壮智惠，殊不再来。爱时进趣，将以惠谁？泛泛放逸，亦同何为？歌以言志，戚戚欲何念？五解。上谒，董桃行，古词，五解。吾欲上谒从高山，山头危崄大难。遥望五岳端，黄金为阙，PG 408，班璘。但见芝草，叶落纷纷。一解。百鸟集，来如烟。山兽纷纶，麟辟邪其端。鹍鸡声鸣，但见山兽援戏相拘攀。二解。小复前行玉堂，未心怀流还。传教出门来，门外人何求？所言欲从圣道，求一得命延。三解。教敕凡吏受言，采取神药若木端。白兔长跪捣药虾蟆丸，奉上陛下一玉柈，服此药可得即仙。四解。服尔神药，无不欢喜。陛下长生老寿，四面肃肃稽首，天神拥护左右，陛下长与天相保守。五解。蒲生，塘上行，武帝词，五解。蒲生我池中，其叶何离离。傍能行仪仪，莫能缕自知。众口铄黄金，使君生别离。一解。念君去我时，独愁常苦悲。想见君颜色，感结伤心脾。今悉夜夜愁不寐。二解。莫用豪贤故，弃捐素所爱；莫用鱼肉贵，弃捐葱与薤；莫用麻枲贱，弃捐菅与蒯。三解。倍恩者苦栝，蹶船常苦没。教君安息定，慎莫致仓卒。念与君一共离别，亦当何时共坐复相对。四解。出亦复苦愁，入亦复苦愁。边地多悲风，树木何萧萧。今日乐相乐，延年寿千秋。五解。悠悠，苦寒行，明帝词，五解。悠悠发洛都，草幵我征东行。征行弥二旬，屯吹龙陂城。一解。顾观故垒处，皇祖之所营。屋室若平昔，栋宇无邪倾。二解。奈何我皇祖，潜德隐圣形。虽没而不朽，书贵垂休名。三解。光光我皇祖，轩耀同其荣。遗化布四海，八表以肃清。四解。虽有吴蜀寇，春秋足耀兵。徒悲我皇祖，不永享百龄。赋诗以写怀，伏轼泪沾缨。五解。瑟调。PG 409。朝日，善哉行，文帝词，五解。朝日乐相乐，酣饮不知醉。悲弦激新声，长笛吐清气。一解。弦歌感人肠，四坐皆欢说。寥寥高堂上，凉风入我室。二解。持满如不盈，有德者能卒。君子多苦心，所愁不但一。三解。慊慊下白屋，吐握不可失。众宾饱满归，主人苦不悉。四解。比翼翔云汉，罗者安所羁？冲静得自然，荣华何足为？五解。上山，善哉行，文帝词，六解。上山采薇，薄莫苦饥。溪谷多风，霜露沾衣。一解。野雉群雊，猿猴相追。还望故乡，郁何垒垒。二解。高山有崖，林木有枝。忧来无方，人莫之知。三解。人生若寄，多忧何为？今我不乐，岁月其驰。四解。汤汤川流，中有行舟。随波转薄，有似客游。五解。策我良马，被我轻裘。载驰载驱，聊以忘忧。六解。朝游，善哉行，文帝词，五解。朝游高台观，夕宴华池阴。大酋奉甘醪，狩人献嘉禽。一解。齐倡发东舞，秦筝奏西音。有客从南来，为我弹清琴。二解。五音纷繁会，拊者激微吟。淫鱼乘波听，踊跃自浮沈。三解。飞鸟翻翔舞，悲鸣集北林。乐极哀情来，憀亮摧肝心。四解。清角岂不妙，德薄所不任。大哉子野言，弭弦且自禁。五解。古公，善哉行，武帝词，七解。古公亶甫，积德垂仁。思弘一道，哲王于幽。一解。太伯仲雍，王德之仁。行施百世，断发文身。二解。伯夷叔齐，古之遗贤。让国不用，饿殂首山。三解。智哉山甫，相彼宣王。何用杜伯，累我圣贤。四解。齐桓之霸，赖得仲父。后任竖刁，虫流出户。五解。晏子平仲，积德兼仁。与世沈德，PG 410，未必思命。六解。仲尼之世，王国为君。随制饮酒，扬波使官。七解。自惜，善哉行，武帝词，六解。自惜身薄祜，夙贱罹孤苦。既无三徙教，不闻过庭语。一解。其穷如抽裂，自以思所怙。虽怀一介志，是时其能与？二解。守穷者贫贱，惋叹泪如雨。泣涕于悲夫，乞活安能睹？三解。我愿于天穷，琅邪倾侧左。虽欲竭忠诚，欣公归其楚。四解。快人曰为叹，抱情不得叙。显行天教人，谁知莫不绪。五解。我愿何时随？此叹亦难处。今我将何照于光耀？释衔不如雨。六解。我徂，善哉行，明帝词，八解。我徂我征，伐彼蛮虏。练师简卒，爰正其旅。一解。轻舟竟川，初鸿依浦。桓桓猛毅，如罴如虎。二解。发炮若雷，吐气成雨。旄旌指麾，进退应矩。三解。百马齐辔，御由造父。休休六军，咸同斯武。四解。兼涂星迈，亮兹行阻。行行日远，西背京许。五解。游弗淹旬，遂届扬土。奔寇震惧，莫敢当御。六解。虎臣列将，怫郁充怒。淮泗肃清，奋扬微所。七解。运德耀威，惟镇惟抚。反旆言归，告入皇祖。八解。赫赫，善哉行，明帝词，四解。赫赫大魏，王师徂征。冒暑讨乱，振耀威灵。一解。泛舟黄河，随波潺湲。通渠回越，行路绵绵。二解。彩旄蔽日，旗旒翳天。淫鱼瀺灂，游戏深渊。三解。唯塘泊，从如流。不为单，握扬楚。心惆怅，歌采薇。心绵绵，在淮肥。愿君速捷早旋归。四解。来日，善哉行，古词，六解。来日大难，口燥唇干。今日相乐，皆当喜欢。一解。经 PG 411历名山，芝草翻翻。仙人王乔，奉药一丸。二解。自惜袖短，内手知寒。惭无灵辄，以报赵宣。三解。月没参横，北斗阑干。亲交在门，饥不及餐。四解。欢日尚少，戚日苦多。以何忘忧，弹筝酒歌。五解。淮南八公，要道不烦。参驾六龙，游戏云端。六解。大曲。东门，东门行，古词，四解。出东门，不愿归。来入门，怅欲悲。盎中无斗储，还视桁上无县衣。一解。拔剑出门去，儿女牵衣啼。他家但愿富贵，贱妾与君共食甫糜。二解。共餔糜，上用仓浪天故，下为黄口小儿。今时清廉，难犯教言，君复自爱莫为非。三解。今时清廉，难犯教言，君复自爱莫为非。行，吾去为迟，平慎行，望吾归。四解。西山，折杨柳行，文帝词，四解。西山一何高，高高殊无极。上有两仙童，不饮亦不食。与我一丸药，光耀有五色。一解。服药四五日，身体生羽翼。轻举乘浮云，倏忽行万亿。流览观四海，茫茫非所识。二解。彭祖称700，悠悠安可原。老聃适西戎，于今竟不还。王乔假虚辞，赤松垂空言。三解。达人识真伪，愚夫好妄传。追念往古事，愦愦千万端。百家多迂怪，圣道我所观。四解。罗敷，艳歌罗敷行，古词，三解。日出东南隅，照我秦氏楼。秦氏有好女，自名为罗敷。罗敷喜蚕桑，采桑城南隅。青丝为笼系，桂枝为笼钩。头上倭堕发，耳中明月珠。缃绮为下裙，紫绮为上襦。行者见罗敷，下担捋髭须。少年见罗敷，脱帽著帩头。耕者忘其犁，锄者忘其锄。来归相怒怨，但坐观罗敷。一解。使君从南来，五马立踟蹰。使君遣吏往，问是谁家姝。秦氏有好女，自名为罗敷。PG 412。罗敷年几何？20尚不足，15颇有余。使君谢罗敷，宁可共载不？罗敷前置词，使君一何愚！使君自有妇，罗敷自有夫。二解。东方千余骑，夫婿居上头。何用识夫婿？白马从骊驹。青丝系马尾，黄金络马头。腰中鹿卢剑，可值千万余。15府小史，20朝大夫，30侍中郎，40专城居。为人洁白皙，鬑颇有须。盈盈公府步，冉冉府中趋。坐中数千人，皆言夫婿殊。三解。前有艳词曲，后有趋。西门，西门行，古词，六解。出西门，步念之。今日不作乐，当待何时？一解。夫为乐，为乐当及时。何能坐愁怫郁，当复来兹。二解。饮醇酒，炙肥牛。请呼心所欢，可用解愁忧。三解。人生不满百，常怀千岁忧。昼短而夜长，何不秉烛游？四解。自非仙人王子乔，计会寿命难与期。五解。人寿非金石，年命安可期？贪财爱惜费，但为后世嗤。六解。一本“烛游”后“行去之，如云除，弊车羸马为自推”，无“自非”以下48字。默默，折杨柳行，古词四解。默默施行违，厥罚随事来。末喜杀龙逢，桀放于鸣条。一解。祖伊言不用，纣头县白旄。指鹿用为马，胡亥以丧躯。二解。夫差临命绝，乃云负子胥。戎王纳女乐，以亡其由余。璧马祸及虢，二国俱为墟。三解。三夫成市虎，慈母投杼趋。卞和之刖足，接舆归草庐。四解。园桃，煌煌京洛行，文帝词五解。夭夭园桃，无子空长。虚美难假，偏轮不行。一解。淮阴五刑，鸟得弓藏。保身全名，独有子房。大愤不收，褒衣无带；多言寡诚，祇令事败。二解。苏秦之说，六国以亡。倾侧卖主，车裂固当。贤矣陈轸，忠而有谋，楚怀不从，祸卒不 Pg 413救。三解。祸夫吴起，智小谋大，西河何健，伏尸何劣。四解。嗟彼郭生，古之雅人，智矣燕昭，可谓得臣。峨峨仲连，齐之高士。北辞千金，东蹈沧海。五解。白鹄，艳歌何尝，一曰飞鹄行，古词四解。飞来双白鹄，乃从西北来。十十五五，罗列成行。一解。妻卒被病，行不能相随。五里一反顾，六里一裴回。二解。吾欲衔汝去，口噤不能开；吾欲负汝去，毛羽何摧颓。三解。乐哉新相知，忧来生别离。躇踌顾群侣，泪下不自知。四解。念与君离别，气结不能言。各各重自爱，道远归还难。妾当守空房，闭门下重关。若生当相见，亡者会黄泉。今日乐相乐，延年万岁期。“念与”下为趋曲，前有艳。碣石，步出夏门行，武帝词四解。云行雨步，超越九江之皋，临观异同。心意怀游豫，不知当复何从。经过至我碣石，心惆怅我东海。“云行”至此为艳。东临碣石，以观沧海。水何澹澹，山岛竦峙。树木丛生，百草丰茂。秋风萧瑟，洪涛涌起。日月之行，若出其中；星汉灿烂，若出其里。幸甚至哉！歌以咏志。观沧海，一解。孟冬10月，北风裴回。天气肃清，繁霜霏霏。鹍鸡晨鸣，鸿雁南飞，鸷鸟潜藏，熊罴窟栖。钱镈停置，农收积场。逆旅整设，以通贾商。幸甚至哉！歌以咏志。冬10月，二解。乡土不同，河朔隆寒。流澌浮漂，舟船行难。锥不入地，蘴藾深奥。水竭不流，冰坚可蹈。士隐者贫，勇侠轻非。心常叹怨，戚戚多悲。幸甚至哉！歌以咏志。河朔寒，三解。神龟虽寿，犹有竟时。腾蛇乘雾，终为土灰。骥老伏枥，志在千里。烈士暮年，壮心不已。盈缩之期，不但在天；养怡之福，可得永年。幸甚至哉！歌以咏志。神龟虽寿，四解。何尝，艳歌何尝行，古词，五解。Pg 414。何尝快独无忧？但当饮醇酒，炙肥牛。一解。长兄为2000石，中兄被貂裘。二解。小弟虽无官爵，鞍马反反，往来王侯长者游。三解。但当在王侯殿上，快独樗蒲六博，对坐弹棋。四解。男儿居世，各当努力，蹙迫日暮，殊不久留。五解。少小相触抵，寒苦常相随，忿恚安足诤，吾中道与卿共别离。约身奉事君，礼节不可亏。上惭沧浪之天，下顾黄口小儿。奈何复老心皇皇，独悲谁能知？少小下为趋曲，前为艳。置酒，野田黄雀行，空侯引亦用此曲，东阿王词，四解。置酒高殿上，亲交从我游。中厨办丰膳，烹羊宰肥牛。秦筝何慷慨，齐瑟和且柔。一解。阳阿奏奇舞，京洛出名讴。乐饮过三爵，缓带倾庶羞。主称千金寿，宾奉万年酬。二解。久要不可忘，薄终义所尤。谦谦君子德，磬折欲何求？盛时不再来，百年忽我遒。三解。惊风飘白日，光景驰西流。生存华屋处，零落归山丘。先民谁不死，知命复何忧？四解。为乐，满歌行，古词，四解。为乐未几时，遭世险巇，逢此百离，伶丁荼毒，愁懑难支。遥望辰极，天晓月移。忧来填心，谁当我知？一解。戚戚多思虑，耿耿不宁。祸福无形，唯念古人，逊位躬耕。遂我所愿，以兹自宁。自鄙山栖，守此一荣。二解。莫秋冽风起，西蹈沧海，心不能安。揽衣起瞻夜，北斗阑干。星汉照我，去去自无他。奉事二亲，劳心可言。三解。穷达天所为，智者不愁，多为少忧。安贫乐正道，师彼庄周。遗名者贵，子熙同巇。往者二贤，名垂千秋。四解。饮酒歌舞，不乐何须？善哉照观日月，日月驰驱。坎坷世间，何有何无？贪财惜费，此一何愚！命如凿石见火，居世竟能几时？但当欢乐自娱，尽心极所熙怡。安善养君德性，百年保此期颐。饮酒下为趋。Pg 415。夏门，步出夏门行，一曰陇西行，明帝词。二解。步出夏门，东登首阳山。嗟哉夷叔，仲尼称贤。君子退让，小人争先，惟斯二子，于今称传。林钟受谢，节改时迁。日月不居，谁得久存？善哉殊复善，弦歌乐情。一解。商风夕起，悲彼秋蝉，变形易色，随风东西。乃眷西顾，云雾相连，丹霞蔽日，彩虹带天。弱水潺潺，落叶翩翩，孤禽失群，悲鸣其间。善哉殊复善，悲鸣在其间。二解。朝游青泠，日莫嗟归。朝游上为艳。蹙迫日莫，乌鹊南飞。绕树三匝，何枝可依？卒逢风雨，树折枝摧。雄来惊雌，雌独愁栖。夜失群侣，悲鸣裴回。芃芃荆棘，葛生绵绵。感彼风人，惆怅自怜。月盈则冲，华不再繁，古来之说，嗟哉一言。蹙迫下为趋。王者布大化，櫂歌行，明帝词，五解。王者布大化，配乾稽后祇。阳育则阴杀，晷景应度移。一解。文德以时振，武功伐不随。重华舞干戚，有苗服从妫。二解。蠢尔吴蜀虏，冯江栖山阻。哀哀王士民，瞻仰靡依怙。三解。皇上悼愍斯，宿昔奋天怒。发我许昌宫，列舟于长浦。四解。翌日乘波扬，棹歌悲且凉。大常拂白日，旗帜纷设张。五解。将抗旄与钺，耀威于彼方。伐罪以吊民，清我东南疆。将抗下为趋。洛阳行，雁门太守行，古词，八解。孝和帝在时，洛阳令王君，本自益州广汉民，少行宦，学通五经论。一解。明知法令，历世衣冠。从温补洛阳令，治行致贤，拥护百姓，子养万民。二解。外行猛政，内怀慈仁。文武备具，料民富贫，移恶子姓名，五篇著里端。三解。伤杀人，比伍同罪对门。禁镏矛8尺，捕轻薄少年，加笞决罪，诣马市论。四解。无妄发赋，念在理冤，敕吏正狱，不得苛PG 416烦。财用钱30，买绳礼竿。五解。贤哉贤哉，我县王君。臣吏衣冠，奉事皇帝。功曹主簿，皆得其人。六解。临部居职，不敢行恩。清身苦体，夙夜劳勤。治有能名，远近所闻。七解。天年不遂，早就奄昏。为君作祠，安阳亭西。欲令后世，莫不称传。八解。白头吟，与棹歌同调，古词，五解。晴如山上云，皎若云间月。闻君有两意，故来相决绝。一解。平生共城中，何尝斗酒会？今日斗酒会，明旦沟水头。蹀踥御沟上，沟水东西流。二解。郭东亦有樵，郭西亦有樵。两樵相推与，无亲为谁骄？三解。凄凄重凄凄，嫁娶亦不啼。愿得一心人，白头不相离。四解。竹竿何嫋嫋，鱼尾何离簁。男儿欲相知，何用钱刀为？如五马啖萁，川上高士嬉。今日相对乐，延年万岁期。五解。一本云词曰上有紫罗咄咄奈何。楚调怨诗。明月，东阿王词，七解。明月照高楼，流光正裴回。上有愁思妇，悲叹有余哀。一解。借问叹者谁？自云客子妻。夫行逾10载，贱妾常独栖。二解。念君过于渴，思君剧于饥。君为高山柏，妾为浊水泥。三解。北风行萧萧，烈烈入吾耳。心中念故人，泪堕不能止。四解。沈浮各异路，会合当何谐？愿作东北风，吹我入君怀。五解。君怀常不开，贱妾当何依？恩情中道绝，流止任东西。六解。我欲竟此曲，此曲悲且长。今日乐相乐，别后莫相忘。七解。PG 417。志第12，乐四。汉鼙舞歌五篇：关东有贤女，章和2年中，乐久长，四方皇，殿前生桂树。魏鼙舞歌五篇：明明魏皇帝，太和有圣帝，魏历长，天生烝民，为君既不易。魏陈思王鼙舞歌五篇。圣皇篇，当章和2年中。圣皇应历数，正康帝道休。九州咸宾服，威德洞八幽。三公奏诸公，不得久淹留。藩位任至重，旧章咸率由。侍臣省文奏，陛下体仁慈。沈吟有爱恋，不忍听可之。迫有官典宪，不得顾恩私。诸王当就国，玺绶何累缞。便时舍外殿，宫省寂无人。主上增顾念，皇母怀苦辛。何以为赠赐，倾府竭宝珍。文钱百亿万，采帛若烟云。乘舆服御物，锦罗与金银。龙旗垂九旒，羽盖参班轮。诸王自计念，无功荷厚德。思一效筋力，糜躯以报国。鸿胪拥节卫，副使随经营。贵戚并出送，夹道交辎軿。车服齐整设，鞾晔耀天精。武骑卫前后，鼓吹箫笳声。祖道魏东门，泪下沾冠缨。扳盖因内顾，俯仰慕同生。行行将日莫，何时还阙庭？车轮为裴回，四马踌躇鸣。路人尚酸鼻，何况骨肉情？灵芝篇，当殿前生桂树。灵芝生玉地，朱草被洛滨。荣华相晃耀，光采晔若神。古时有虞舜，父母顽且嚚。尽孝于田陇，烝烝不违仁。伯瑜年70，采衣以娱亲，慈母笞不痛，PG 418。歔欷涕沾巾。丁兰少失母，自伤早孤茕，刻木当严亲，朝夕致三牲。暴子见陵侮，犯罪以亡形，丈人为泣血，免戾全其名。董永遭家贫，父老财无遗。举假以供养，佣作致甘肥。责家填门至，不知何用归。天灵感至德，神女为秉机。岁月不安居，呜呼我皇考！生我既已晚，弃我何其早！蓼莪谁所兴，念之令人老。退咏南风诗，洒泪满袆抱。乱曰：圣皇君四海，德教朝夕宣。万国咸礼让，百姓家肃虔。庠序不失仪，孝悌处中田。户有曾闵子，比屋皆仁贤。髫龀无夭齿，黄发尽其年。陛下3万岁，慈母亦复然。大魏篇，当汉吉昌。大魏应灵符，天禄方甫始。圣德致泰和，神明为驱使。左右宜供养，中殿宜皇子。陛下长寿考，群臣拜贺咸说喜。积善有余庆，荣禄固天常。众善填门至，臣子蒙福祥。无患及阳遂，辅翼我圣皇。众吉咸集会，凶邪奸恶并灭亡。黄鹄游殿前，神鼎周四阿。玉马充乘舆，芝盖树九华。白虎戏西除，舍利从辟邪。骐驎蹑足舞，凤凰拊翼歌。丰年大置酒，玉尊列广庭。乐饮过三爵，朱颜暴己形。式宴不违礼，君臣歌鹿鸣。乐人舞鼙鼓，百官雷抃赞若惊。储礼如江海，积善若陵山。皇嗣繁且炽，孙子列曾玄。群臣咸称万岁，陛下长乐寿年。御酒停未饮，贵戚跪东厢。侍人承颜色，奉进金玉觞。此酒亦真酒，福禄当圣皇。陛下临轩笑，左右咸欢康。杯来一何迟，群僚以次行。赏赐累千亿，百官并富昌。精微篇，当关东有贤女。精微烂金石，至心动神明。杞妻哭死夫，梁山为之倾。子丹西质秦，乌白马角生。邹羡囚燕市，繁霜为夏零。关东有贤女，自字苏来卿。壮年报父仇，身没垂功名。女休逢赦书，白刃几在颈。俱上列仙籍，去死独就生。太仓令有罪，远征当就拘。自悲居无男，祸至无与俱。缇萦痛父言，荷担西上书。盘桓北阙下，泣泪何涟如。乞得并，PG 419。姊弟，没身赎父躯。汉文感其义，肉刑法用除。其父得以免，辩义在列图。多男亦何为？一女足成居。简子南渡河，津吏废舟船。执法将加刑，女娟拥櫂前。妾父闻君来，将涉不测渊。畏惧风波起，祷祝祭名川。备礼飨神祇，为君求福先。不胜釂祀诚，至令犯罚艰。君必欲加诛，乞使知罪愆。妾愿以身代，至诚感苍天。国君高其义，其父用赦原。河激奏中流，简子知其贤。归娉为夫人，荣宠超后先。辩女解父命，何况健少年。黄初发和气，明堂德教施。治道致太平，礼乐风俗移。刑错民无枉，怨女复何为。圣皇长寿考，景福常来仪。孟冬篇，当狡兔。孟冬10月，阴气厉清。武官诫田，讲旅统兵。元龟袭吉，元光著明。蚩尤跸路，风弭雨停。乘舆启行，鸾鸣幽轧。虎贲采骑，飞象珥鹖。钟鼓铿锵，箫管嘈喝。万骑齐镳，千乘等盖。夷山填谷，平林涤薮。张罗万里，尽其飞走。翟翟狡兔，扬白跳翰。猎以青骹，掩以修竿。韩卢宋鹊，呈才骋足。噬不尽涯，牵麋掎鹿。魏氏发机，养基抚弦。都卢寻高，搜索猴猿。庆忌孟贲，蹈谷超峦。张目决眦，发怒穿冠。顿熊扼虎，蹴豹搏貙。气有余势，负象而趋。获车既盈，日侧乐终。罢役解徒，大飨离宫。乱曰：圣皇临飞轩，论功校猎徒。死禽积如京，流血成沟渠。明诏大劳赐，大官供有无。走马行酒醴，驱车布肉鱼。鸣鼓举觞爵，钟击位无余。绝网纵麟麑，弛罩出凤雏。收功在羽校，威灵振鬼区。陛下长欢乐，永世合天符。晋鼙舞歌五篇。洪业篇。鼙舞歌，当魏曲明明魏皇帝，古曲关东有贤女。宣文创洪业，盛德在太始。圣皇应灵符，受命君四海。万国何所乐？上有明天子。唐尧禅帝位，虞舜惟恭己。恭己正南面，道化与时移。大赦荡萌渐，文教被黄支。象天则，PG 420，地，体无为。聪明配日月，神圣参两仪。虽有三凶类，静言无所施。象天则地，体无为。稷契并佐命，伊吕升王臣。兰芷登朝肆，下无失宿民。声发响自应，表立景来附。虓虎从羁制，潜龙升天路。备物立成器，变通极其数。百事以时叙，万机有常度。训之以克让，纳之以忠恕。群下仰清风，海外同欢慕。象天则地，化云布。昔日贵雕饰，今尚俭与素。昔日多纤介，今去情与故。象天则地，化云布。济济大朝士，夙夜综万机。万机无废理，明明降畴咨。臣譬列星景，君配朝日晖。事业并通济，功烈何巍巍。五帝继三皇，三王世所归。圣德应期运，天地不能违。仰之弥已高，犹天不可阶。将复御龙氏，凤皇在庭栖。天命篇。鼙舞歌，当魏曲太和有圣帝，古曲章和2年中。圣祖受天命，应期辅魏皇。入则综万机，出则征四方。朝廷无遗理，方表宁且康。道隆舜臣尧，积德逾太王。孟度阻穷险，造乱天一隅。神兵出不意，奉命致天诛。赦善戮有罪，元恶宗为虚。威风震劲蜀，武烈慑强吴。诸葛不知命，肆逆乱天常。拥徒10余万，数来寇边疆。我皇迈神武，秉钺镇雍凉。亮乃畏天威，未战先仆僵。盈虚自然运，时变固多难。东征陵海表，万里枭贼渊。受遗齐七政，曹爽又滔天。群凶受诛殛，百禄咸来臻。黄华应福始，王凌为祸先。《景皇帝》，鼙舞歌，当魏曲《魏历长》，古曲《乐久长》。景皇帝，聪明命世生，盛德参天地。帝王道，创基既已难，继世亦未易。外则夏侯玄，内则张与李，三凶称逆，乱帝纪。从天行诛，穷其奸宄。遏将御其渐，潜谋不得起。罪人咸伏辜，威风震万里。平衡综万机，万机无不理。召陵桓不君，内外何纷纷，众小便成群。蒙昧恣心，治乱不分。睿圣独断，济武常以文。从天惟废立，扫霓披浮云。云霓既已辟，清和未几间。PG421。羽檄首尾至，变起东南藩。俭钦为长蛇，外则凭吴蛮。万国纷骚扰，戚戚天下惧不安。神武御六军，我皇秉钺征。俭钦起寿春，前锋据项城。出其不意，并纵奇兵。奇兵诚难御，庙胜实难支。两军不期遇，敌退计无施。虎骑惟武进，大战沙阳陂。钦乃亡魂走，奔虏若云披。天恩赦有罪，东土放鲸鲵。《大晋篇》，鼙舞歌，当魏曲《天生烝民》，古曲《四方皇》。赫赫大晋，于穆文皇。荡荡巍巍，道迈陶唐。世称三皇五帝，及今重其光。九德克明，文既显，武又彰。恩弘六合，兼济万方。内举元凯，朝政以纲。外简虎臣，时惟鹰扬。靡从不怀，逆命斯亡。仁配春日，威逾秋霜。济济多士，同兹兰芳。唐虞至治，四凶滔天。致讨俭钦，罔不肃虔。化感海外，海外来宾。献其声乐，并称妾臣。西蜀猾夏，僭号方域。命将致讨，委国稽服。吴人放命，冯海阻江。飞书告谕，回应来同。先王建万国，九服为藩卫。亡秦坏诸侯，序祚不二世。历代不能复，忽逾500岁。我皇迈圣德，应期创典制。分土五等，藩国正封界。莘莘文武佐，千秋遘嘉会。洪业溢区内，仁风翔海外。《明君篇》，鼙舞歌，当魏曲《为君既不易》，古曲《殿前生桂树》。明君御四海，听鉴尽物情。顾望有谴罚，竭忠身必荣。兰芷出荒野，万里升紫庭。茨草秽堂阶，扫截不得生。能否莫相蒙，百官正其名。恭己慎有为，有为无不成。暗君不自信，群下执异端。正直罹谮润，奸臣夺其权。虽欲尽忠诚，结舌不敢言。结舌亦何惮，尽忠为身患。清流岂不洁，飞尘浊其源。歧路令人迷，未远胜不还。忠臣立君朝，正色不顾身。邪正不并存，譬若胡与秦。秦胡有合时，邪正各异津。忠臣遇明君，乾乾惟日新。群目统在纲，众星拱北辰。设令遭暗主，斥退为凡民。虽薄供时用，白茅犹可珍。冰霜昼夜结，兰桂摧为薪。邪臣多端变，用心何委曲。便辟从情指，动随君所欲。PG 422。偷安乐目前，不问清与浊。积伪罔时主，养交以持禄。言行恒相违，难餍甚溪谷。昧死射乾没，觉露则灭族。右五篇，鞞舞歌行。铎舞歌诗二篇。圣人制礼乐篇。昔皇文武邪，弥弥舍善，谁吾时吾，行许帝道，衔来治路万邪，治路万邪，赫赫意黄运道吾，治路万邪，善道明邪金邪，善道明邪金邪帝邪，近帝武武邪邪，圣皇八音，偶邪尊来，圣皇八音，及来义邪同邪，乌及来义邪，善草供国吾，咄等邪乌，近帝邪武邪，近帝武邪武邪，应节合用，武邪尊邪，应节合用，酒期义邪同邪，酒期义邪，善草供国吾，咄等邪乌，近帝邪武邪，近帝武武邪邪，下音足木，上为鼓义邪，应众义邪，乐邪邪延否，已邪乌已礼祥，咄等邪乌，素女有绝其圣乌乌武邪。云门篇，铎舞歌行，当魏太和时。黄云门，唐咸池，虞韶舞，夏殷濩。列代有五，振铎鸣金，近大武。清歌发唱，形为主。声和八音，协律吕。身不虚动，手不徒举。应节合度，周其叙。时奏宫商，杂之以徵羽。下餍众目，上从钟鼓。乐以移风，与德礼相辅，安有失其所。右二篇，铎舞歌行。拂舞歌诗五篇。白鸠篇。翩翩白鸠，再飞再鸣。怀我君德，来集君庭。白雀呈瑞，素羽明鲜。翔庭舞翼，以应仁乾。交交鸣鸠，或丹或黄。乐我君惠，振羽来翔。东壁余光，鱼在江湖。惠而不费，敬我微躯。策我良驷，习我驱驰。与君周旋，乐道亡余。我心虚静，我志沾濡。弹琴鼓瑟，聊以自娱。陵云登台，浮游太清。扳龙附凤，日望身轻。济济篇。畅飞畅舞，气流芳。追念三五，大绮黄。去，PG 423，失有，时可行。去来同时，此未央。时冉冉，近桑榆。但当饮酒，为欢娱。衰老逝，有何期？多忧耿耿，内怀思。渊池广，鱼独希。愿得黄浦，众所依。恩感人，世无比。悲歌具舞，无极已。独禄篇。独禄独禄，水深泥浊。泥浊尚可，水深杀我。雍雍双雁，游戏田畔。我欲射雁，念子孤散。翩翩浮萍，得风遥轻。我心何合，与之同并。空床低帷，谁知无人。夜衣锦绣，谁别伪真。刀呜削中，倚床无施。父冤不报，欲活何为？猛虎斑斑，游戏山间。虎欲啮人，不避豪贤。碣石篇。东临碣石，以观沧海。水何澹澹，山岛竦峙。树木丛生，百草丰茂。秋风萧瑟，洪波涌起。日月之行，若出其中。星汉灿烂，若出其里。幸甚至哉！歌以咏志。观沧海。孟冬10月，北风裴回。天气肃清，繁霜霏霏。鹍鸡晨鸣，雁过南飞。鸷乌潜藏，熊罴窟栖。钱库停置，农收积场。逆旅整设，以通贾商。幸甚至哉！歌以咏志。冬10月。乡土不同，河朔隆寒。流澌浮漂，舟船行难。锥不入地，丰籁深奥。水竭不流，冰坚可蹈。士隐者贫，勇侠轻非。心常叹怨，戚戚多悲。幸甚至哉！歌以咏志。土不同。神龟虽寿，犹有竟时；腾蛇乘雾，终为土灰。老骥伏枥，志在千里；烈士暮年，壮心不已。盈缩之期，不但在天；养怡之福，可得永年。幸甚至哉！歌以咏志。龟虽寿。淮南王篇。淮南王，自言尊，百尺高楼与天连。后园凿井银作床，金瓶素绠汲寒浆。汲寒浆，饮少年，少年窈窕何能贤？扬声悲歌音绝天。我欲渡河河无梁，愿化双黄鹄，还故PG 424。乡。还故乡，入故里，徘徊故乡，苦身不已。繁舞寄声无不泰，徘徊桑梓游天外。右五篇，拂舞行。杯盘舞歌诗一篇。晋世宁，四海平，普天安乐永大宁。四海安，天下欢，乐治兴隆舞杯盘。舞杯盘，何翩翩，举坐翻覆寿万年。天与日，终与一，左回右转不相失。筝笛悲，酒舞疲，心中慷慨可健儿。樽酒甘，丝竹清，愿令诸君醉复醒。醉复醒，时合同，四坐欢乐皆言工。丝竹音，可不听，亦舞此盘左右轻。自相当，合坐欢乐人命长。人命长，当结友，千秋万岁皆老寿。右杯盘舞歌行。巾舞歌诗一篇。吾不见公莫时吾何婴公来婴姥时吾哺声何为茂时为来婴当思吾明月之上转起吾何婴土来婴转去吾哺声何为土转南来婴当去吾城上羊下食草吾何婴下来吾食草吾哺声汝何三年针缩何来婴吾亦老吾平平门淫涕下吾何婴何来婴涕下吾哺声昔结吾马客来婴吾当行吾度四州洛四海吾何婴海何来婴海何来婴四海吾哺声熇西马头香来婴吾洛道吾治五丈度汲水吾噫邪哺谁当求儿母何意零邪钱健步哺谁当吾求儿母何吾哺声三针一发交时还弩心意何零意弩心遥来婴弩心哺声复相头巾意何零何邪相哺头巾相吾来婴头巾母何何吾复来推排意何零相哺推相来婴推非母何吾复车轮意何零子以邪相哺转轮吾来婴转母何吾使君去时意何零子以邪使君去时使来婴去时母何吾思君去时意何零子以邪思君去时思来婴吾去时母何何吾吾。右公莫巾舞歌行。白纻舞歌诗三篇。高举两手白鹄翔。轻躯徐起何洋洋。凝停善睐容仪光。宛若龙转乍低昂。随世而变诚无方。如推若引留且行。宋世方昌乐未央。舞以尽神安可忘。爱之遗谁赠佳 PG 425。人。质如轻云色如银。袍以光躯巾拂尘。制以为袍余作巾。四坐欢乐胡可陈。清歌徐舞降祇神。右一篇。双袂齐举鸾凤翔。罗裾飘飖昭仪光。趋步生姿进流芳。鸣弦清歌及三阳。人生世间如电过。乐时每少苦日多。幸及良辰曜春花。齐倡献舞赵女歌。羲和驰景逝不停。春露未晞严霜零。百草凋索花落英。蟋蟀吟牖寒蝉鸣。百年之命忽若倾。早知迅速秉烛行。东造扶桑游紫庭。西至昆仑戏层城。右一篇。阳春白日风花香，趋步明玉舞瑶珰。声发金石媚笙簧，罗袿徐转红袖扬。清歌流响绕凤梁，如矜若思凝且翔。转盼遗精艳辉光，将流将引双雁翔。欢来何晚意何长，明君御世永歌倡。右一篇。白纻旧新合三篇。宋泰始歌舞曲词。皇业颂，歌自尧至楚元王、高祖，世世载圣德。明帝造。皇业沿德建，帝运资勋融。胤唐重盛轨，胄楚载休风。尧帝兆深祥，元王衍遐庆。积善传上业，祚福启英圣。衰数随金禄，登历昌水命。维宋垂光烈，世美流舞咏。圣祖颂。圣祖惟高德，积勋代晋历。永建享鸿基，万古盛音册。睿文缵宸驭，广运崇帝声。衍德被仁祉，留化洽民灵。孝建缔孝业，允协天人谋。宇内齐政轨，宙表烛威流。钟管腾列圣，彝铭贲重猷。明君大雅，虞龢造。明君应乾数，拨乱纽颓基。民庆来苏日，国颂薰风诗。天步或暂难，列蕃扇迷慝。庙胜敷九代，神谟洞七德。文教洗昏俗，武谊清坤埏。英勋冠帝则，万寿永衍天。通国风，明帝造。开宝业，资贤昌，谟明盛，弼谐光。Pg 426。烈武惟略，景王勋。南康华容，变政文。猛绩爰著，有左军。三王到氏，文武赞。丞相作辅，属伊旦。沈柳宗侯，皆殄乱。泰始开运，超百王。司徒骠骑，勋德康。江安谋效，殷诚彰。刘沈承规，功名扬。庆归我后，祚无疆。天符颂，明帝造。天符革运，世诞英皇。在馆神炫，既壮龙骧。六钟集表，四纬骈光。於穆配天，永休厥祥。明德颂，明帝造。明德孚教，幽符丽纪。山鼎见奇，醴液涵祉。鹓雏耀仪，驺虞游趾。福延亿祚，庆流万祀。帝图颂。帝图凝远，瑞美昭宣。济流月镜，鹿毳霜鲜。甘露降和，花雪表年。孝德载衍，芳风永传。龙跃大雅。龙跃式符，玉耀蕃宫。岁淹豫野，玺属嫔中。江波澈映，石柏开文。观毓花蕊，楼凝景云。白乌三获，甘液再呈。嘉穗表沃，连理协成。德充动物，道积通神。宋业允大，灵瑞方臻。淮祥风。淮祥应，贤彦生。翼赞中兴，致太平。宋世大雅，虞龢造。宋世宁，在太始。醉酒欢，饱德喜。万国朝，上寿酒。帝同天，惟长久。治兵大雅，明帝造。王命治兵，有征无战。巾拂以净，丑类革面。王仪振旅，载戢在辰。中虚巾拂，四表静尘。白纻篇大雅，明帝造。在心曰志发言诗，声成于文被管丝。手舞足蹈欣泰时，移风易俗王化基。琴角挥韵白云舒，箫韶协音神凤来。拊击和节咏在初，章曲乍毕情有余。文同轨一道德行，国靖民和礼乐成。四县庭响美勋英，八列陛唱贵人声。舞饰丽华乐容工，罗裳皎日袂随风。金翠列辉蕙麝丰，淑姿委体允帝衷。汉鼓吹铙歌18曲。朱鹭曲：朱鹭，鱼以乌路訾邪。鹭PG 427何食，食茄下。不之食，不以吐，将以问诛，一作谏，者。思悲翁曲：思悲翁，唐思，夺我美人侵以遇，悲翁也，但我思。蓬首，一作蕞，狗，逐狡兔，食交君，枭子五。枭母六，拉沓高飞莫安宿。艾如张曲：艾而张罗，夷于何。行成之，四时和。山出黄雀亦有罗，雀以高飞奈雀何？为此倚欲，谁肯礞室。上之回曲：上之回，所中益。夏将至，行将北。以承甘泉宫，寒暑德。游石关，望诸国，月支臣，匈奴服。令从百官疾驱驰，千秋万岁乐无极。翁离曲：拥离趾中，可筑室，何用葺之蕙用兰。拥离趾中。战城南曲：战城南，死郭北，野死不葬乌可食。为我谓乌，且为客豪。野死谅不葬，腐肉安能去子逃？水深激激，蒲苇冥冥。枭骑战斗死，驽马裴回鸣。梁筑室，何以南？梁何北？禾黍不获君何食？愿为忠臣安可得？思子良臣，良臣诚可思，朝行出攻，莫不夜归。巫山高曲：巫山高，高以大；淮水深，难以逝。我欲东归，害梁不为。我集无高，曳水何梁。汤汤回回，临水远望。泣下沾衣，远道之人心思归。谓之何？上陵曲：上陵何美美，下津风以寒。问客从何来，言从水中央。桂树为君船，青丝为君笮，木兰为君櫂，黄金错其间。沧海之雀赤翅鸿，白雁随，山林乍开乍合，曾不知日月明。醴泉之水，光泽何蔚蔚。芝为车，龙为马，览遨游，四海外。甘露初2年，芝生铜池中，仙人下来饮，延寿千万岁。将进酒曲：将进酒，乘太白。辨加哉，诗审搏。放故歌，心所作。同阴气，诗悉索。使禹良工，观者苦。君马黄歌：君马黄，臣马苍，三马同逐臣马良。易之PG 428有騩蔡有赭，美人归以南，驾车驰马，美人伤我心。佳人归以北，驾车驰马，佳人安终极。芳树曲：芳树，日月君乱，如于风，芳树不上无心。温而鹄，三而为行。临兰池，心中怀我怅。心不可匡，目不可顾，妬人之子悲杀人。君有他心，乐不可禁。王将何似？如孙如鱼乎？悲矣。有所思曲：有所思，乃在大海南。何用问遣君？双珠玳瑁簪，用玉绍缭之。闻君有他心，拉杂摧烧之。摧烧之，当风扬其灰。从今以往，勿复相思。相思与君绝。鸡鸣狗吠，兄嫂当知之。妃呼犬希。秋风肃肃晨风鼓，东方须臾高知之。雉子曲：雉子，班如此，之于雉梁，无以吾翁孺。雉子，知得雉子高飞止，黄鹄蜚之以千里，王可思。雄来蜚从雌，视子趋一雉。雉子车大驾马滕，被王送行所中，尧芊蜚从王孙行。圣人出曲：圣人出，阴阳和。美人出，游九河。佳人来，騑离哉何。驾六飞龙四时和。君之臣明护不道，美人哉，宜天子。免甘星筮乐甫始，美人子，含四海。上邪曲：上邪，我欲与君相知，长命无绝衰。山无陵，江水为竭，冬雷震震夏雨雪，天地合，乃敢与君绝。临高台曲。临高台以轩，下有清水清且寒。江有香草目以兰，黄鹄高飞离哉翻。关弓射鹄，令我主寿万年。收中吾。远如期曲。远如期，益如寿，处天左侧，大乐，万岁与天无极。雅乐陈，佳哉纷，单于自归，动如惊心。虞心大佳，万人还来，谒者引，乡殿陈，累世未尝闻之。增寿万年亦诚哉！石留曲。石留凉阳凉石水流为沙锡以微河为香向始冷将风阳北逝肯无敢与于杨心邪怀兰志金安薄北方开留离兰。PG 429。魏鼓吹曲12篇，缪袭造。汉第一曲《朱鹭》，今第一曲《初之平》，言魏也。初之平，义兵征。神武奋，金鼓鸣。迈武德，扬洪名。汉室微，社稷倾。皇道失，桓与灵。阉宦炽，群雄争。边韩起，乱金城。中国扰，无纪经。赫武皇，起旗旌。麾天下，天下平。济九州，九州宁。创武功，武功成。越五帝，邈三王。兴礼乐，定纪纲。普日月，齐晖光。右《初之平》曲，凡30句，句三字。汉第二曲《思悲翁》，今第二曲《战荥阳》，言曹公也。战荥阳，汴水陂。戎士愤怒，贯甲驰。陈未成，退徐荣。2万骑，堑垒平。戎马伤，六军惊。势不集，众几倾。白日没，时晦冥。顾中牟，心屏营。同盟疑，计无成。赖我武皇，万国宁。右《战荥阳》曲，凡20句，其18句句三字，二句句四字。汉第三曲《艾如张》，今第三曲《获吕布》，言曹公东围临淮，生擒吕布也。获吕布，戮陈宫。芟夷鲸鲵，驱骋群雄。囊括天下，运掌中。右《获吕布》曲，凡六句，其三句句三字，三句句四字。汉第四曲《上之回》，今第四曲《克官渡》，言曹公与袁绍战，破之于官渡也。克绍官渡，由白马。僵尸流血，被原野。贼众如犬羊，王师尚寡。沙醿傍，风飞扬。转战不利，士卒伤。今日不胜，后何望！土山地道，不可当。卒胜大捷，震冀方。屠城破邑，神武遂章。右《克官渡》曲，凡18句，其八句句三字，一句句五字，九句句四字。PG 430。汉第五曲《翁离》，今第五曲《旧邦》，言曹公胜袁绍于官渡，还谯收藏士卒死亡也。旧邦萧条，心伤悲。孤魂翩翩，当何依？游士恋故，涕如摧。兵起事大，令愿违。博求亲戚，在者谁？立庙置后，魂来归。右《旧邦》曲，凡12句，其六句句三字，六句句四字。汉第六曲《战城南》，今第六曲《定武功》，言曹公初破邺，武功之定，始乎此也。定武功，济黄河。河水汤汤，旦莫有横流波。袁氏欲衰，兄弟寻干戈。决漳水，水流滂沱。嗟城中如流鱼，谁能复顾室家？计穷虑尽，求来连和。和不时，心中忧戚。贼众内溃，君臣奔北。拨邺城，奄有魏国。王业艰难，览观古今，可为长叹。右《定武功》曲，凡21句，其五句句三字，三句句六字，12句句四字，一句五字。汉第七曲《巫山高》，今第七曲《屠柳城》，言曹公越北塞，历白檀，破三郡乌桓于柳城也。屠柳城，功诚难。越度陇塞，路漫漫。北逾冈平，但闻悲风正酸。蹋顿授首，遂登白狼山。神武一心海外，永无北顾患。右《屠柳城》曲，凡10句，其三句句三字，三句句四字，三句句五字，一句六字。汉第八曲《上陵》，今第八曲《平南荆》，言曹公南平荆州也。南荆何辽辽，江汉浊不清。菁茅久不贡，王师赫南征。刘琮据襄阳，贼备屯樊城。六军庐新野，金鼓震天庭。刘子面缚至，武皇许其成。许与其成，抚其民。陶陶江汉间，普为大魏臣。大魏臣，向风思自新。思自新，齐功古人。在昔虞与唐，Pg 431。大魏得与均。多选忠义士，为喉唇。天下一定，万世无风尘。右《平南荆》曲，凡24句，其17句句五字，四句句三字，三句句四字。汉第9曲《将进酒》，今第9曲《平关中》，言曹公征马超，定关中也。平关中，路向潼。济浊水，立高墉。斗韩马，离群凶。选骁骑，纵两翼，虏崩溃，级万亿。右《平关中》曲，凡10句，句三字。汉第10曲《有所思》，今第10曲《应帝期》，言曹文帝以圣德受命，应运期也。应帝期，於昭我文皇，历数承天序，龙飞自许昌。聪明昭四表，恩德动遐方。星辰为垂耀，日月为重光。河洛吐符瑞，草木挺嘉祥。麒麟步郊野，黄龙游津梁。白虎依山林，凤凰鸣高冈。考圆定篇籍，功配上古羲皇。羲皇无遗文，仁圣相因循。运期3000岁，一生圣明君。尧授舜万国，万国皆附亲。四门为穆穆，教化常如神。大魏兴盛，与之为邻。右《应帝期》曲，凡26句，其一句三字，二句四字，22句句五字，一句六字。汉第11曲《芳树》，今第11曲《邕熙》，言魏氏临其国，君臣邕穆，庶绩咸熙也。邕熙，君臣合德，天下治。隆帝道，获瑞宝，颂声并作，洋洋浩浩。吉日临高堂，置酒列名倡。歌声一何纡余，杂笙簧。八音谐，有纪纲。子孙永建万国，寿考乐无央。右《邕熙》曲，凡15句，其六句句三字，三句句四字，一句二字，三句句五字，二句句六字。汉第12曲《上邪》，今第12曲《太和》，言魏明帝继体承统，太和改元，德泽流布。Pg 432。惟太和元年，皇帝践阼，圣且仁，德泽为流布。灾蝗一时为绝息，上天时雨露。五谷溢田畴，四民相率遵轨度。事务澄清，天下狱讼察以情。元首明，魏家如此，那得不太平。右《太和》曲，凡13句，其二句句三字，五句句五字，三句句四字，三句句七字。晋鼓吹歌曲22篇，傅玄作。《灵之祥》，古《朱鹭行》。《灵之祥》，言宣皇帝之佐魏，犹虞舜之事尧也。既有石瑞之征，又能用武以诛孟度之逆命也。灵之祥，石瑞章。旌金德，出西方。天命降，授宣皇。应期运，时龙骧。继大舜，佐陶唐。赞武文，建帝纲。孟氏叛，据南疆。追有扈，乱五常。吴寇劲，蜀虏强。交誓盟，连遐荒。宣赫怒，奋鹰扬。震乾威，耀电光。陵九天，陷石城。枭逆命，拯有生。万国安，四海宁。《宣受命》，古《思悲翁行》。《宣受命》，言宣皇帝御诸葛亮，养威重，运神兵，亮震怖而死。宣受命，应天机。风云时动，神龙飞。御葛亮，镇雍凉。边境安，民夷康。务节事，勤定倾。览英雄，保持盈。渊穆穆，赫明明。冲而泰，天之经。养威重，运神兵。亮乃震死，平下宁。《征辽东》，古《艾而张行》。《征辽东》，言宣皇帝陵大海之表，讨灭公孙渊而枭其首也。征辽东，敌失据，威灵迈日域。渊既授首，群逆破胆，咸震怖。朔北回应，海表景附。武功赫赫，德云布。宣辅政，古上之回行。宣辅政，言宣皇帝圣道深远，拨乱反正，网罗文武之才，以定二仪之序也。宣皇辅政，圣烈深。拨乱反正，从天心。网罗文武才，慎厥所生。所生贤，遗教施，安上治民，化风移。肇创帝基，洪PG 433。业垂。于铄明明，时赫戏。功济万世，定二仪。定二仪，云泽雨施，海外风驰。时运多难，古拥离行。时运，言宣皇帝致讨吴方，有征无战也。时运多难，道教痡。天地变化，有盈虚。蠢尔吴蛮，虎视江湖。我皇赫斯，致天诛。有征无战，弭其图。天威横被，震东隅。景龙飞，古战城南行。景龙飞，言景帝克明威教，赏从夷逆，祚隆无疆，崇此洪基也。景龙飞，御天威。聪鉴玄发，动与神明协机。从之者显，逆之者灭夷。文教敷，武功巍。普被四海，万邦望风，莫不来绥。圣德潜断，先天弗违。弗违祥，享世永长。猛以致宽，道化光。赫明明，祚隆无疆。帝绩惟期，有命既集，崇此洪基。平玉衡，古巫山高行。平玉衡，言景皇帝一万国之殊风，齐四海之乖心，礼贤养士，而纂洪业也。平玉衡，纠奸回。万国殊风，四海乖。礼贤养士，羁御英雄思心齐。纂成洪业，崇皇阶。品物咸亨，圣敬日跻。聪鉴尽下情，明明综天机。文皇统百揆，古上陵行。百揆，言文皇帝始统百揆，用人有序，以敷太平之化也。文皇统百揆，继天理万方。武将镇四隅，英佐盈朝堂。谋言协秋兰，清风发其芳。洪泽所渐润，砾石为珪璋。大道侔五帝，盛德逾三王。咸光大，上参天与地，至化无内外。无内外，六合并康乂。并康乂，遘兹嘉会。在昔羲与农，大晋德斯迈。镇征及诸州，为藩卫。功济四海，洪烈流万世。因时运，古将进酒行。因时运，言文皇帝因时运变，圣谋潜施，解长蛇之交，离群桀之党，以武济文，审其大 PG 434。计，以迈其德也。因时运，圣策施。长蛇交解，群桀离。势穷奔吴，虎骑厉。惟武进，审大计。时迈其德，清一世。惟庸蜀，古有所思行。惟庸蜀，言文皇帝既平万乘之蜀，封建万国，复五等之爵也。惟庸蜀，僭号天一隅。刘备逆帝命，禅亮承其余。拥众数十万，窥隙乘我虚。驿骑进羽檄，天下不遑居。姜维屡寇边，陇上为荒墟。文皇愍斯民，历世受罪辜。外谟藩屏臣，内谋众士夫。爪牙应指授，腹心献良图。良图协成文，大兴百万军。雷鼓震地起，猛势陵浮云。逋虏畏天诛，面缚造垒门。万里同风教，逆命称妾臣。光建五等，纪纲天人。《天序》，古《芳树行》。《天序》，言圣皇应历受禅，弘济大化，用人各尽其才也。天序，应历受禅，承灵祜。御群龙，勒螭虎。弘济大化，英俊作辅。明明统万机，赫赫镇四方。咎繇稷契之畴，协兰芳。礼王臣，覆兆民。化之如天与地，谁敢爱其身？《大晋承运期》，古《上邪行》。《大晋承运期》，言圣皇应箓受图，化象神明也。大晋承运期，德隆圣皇。时清晏，白日垂光。应箓图，陟帝位，继天正玉衡，化行象神明。至哉道隆虞与唐。元首敷洪化，百僚股肱并忠良，民大康。隆隆赫赫，福祚盈无疆。《金灵运》，古《君马黄行》。《灵运》，言圣皇践阼，致敬宗庙，而孝道施于天下也。金灵运，天符发。圣征见，参日月。惟我皇，体神圣。受魏禅，应天命。皇之兴，灵有征。登大麓，御万乘。皇之辅，若虓虎。爪牙奋，莫之御。皇之佐，赞清化。百事理，万邦贺。神祇应，嘉瑞章。恭享祀，荐先皇。乐时奏，磬管锵。鼓渊渊，PG 435喤喤。奠樽俎，实玉觞。神歆飨，咸说康。宴孙子，祐无疆。大孝烝烝，德教被万方。《于穆我皇》，古《雉子行》。《于穆》，言圣皇受命，德合神明也。于穆我皇，盛德圣且明。受禅君世，光济群生。普天率土，莫不来庭。颙颙六合内，望风仰泰清。万国雍雍，兴颂声。大化洽，地平而天成。七政齐，玉衡惟平。峨峨佐命，济济群英。夙夜乾乾，万机是经。虽治兴，匪荒宁。谦道光，冲不盈。天地合德，日月同荣。赫赫煌煌，耀幽冥。三光克从，于显天垂景星。龙凤臻，甘露宵零。肃神祇，祗上灵。万物欣戴，自天效其成。《仲春振旅》，古《圣人出行》。《仲春》，言大晋申文武之教，田猎以时也。仲春振旅，大致民，武教于时日新。师执提，工执鼓，坐作从，节有序，盛矣允文允武。蒐田表祃，申法誓，遂围禁，献社祭，允矣时明国制。文武并用，礼之经，列车如战，大教明，古今谁能去兵？大晋继天，济群生。《夏苗田》，古《临高台行》。《苗田》，言大晋田狩从时，为苗除害也。夏苗田，运将徂，军国异容，文武殊。乃命群吏，选车徒，辨其名号，赞契书。王军启八门，行同上帝居。时路建大麾，云旗翳紫虚。百官象其事，疾则疾，徐则徐。回衡旋轸，罢陈敝车。献禽享祠，烝烝配有虞。惟大晋，德参两仪，化云敷。《仲秋狝田》，古《远期行》。《仲秋》，言大晋虽有文德，不废武事，从时以杀伐也。仲秋狝田，金德常刚。凉风清且厉，凝露结为霜。白虎司辰，苍隼时鹰扬。鹰扬犹周尚父，从天以杀伐。春秋时叙，雷霆震威曜，进退由钲鼓。致禽祀宗，羽毛 PG 436 之用充军府。赫赫大晋德，芬烈陵三五。敷化以文，虽治不废武。光宅四海，永享天之祜。《从天道》，古《石留行》。《从天道》，言仲冬大阅，用武修文，大晋之德配天也。从天道，握神契。三时亦讲武事，冬大阅。鸣镯振鼓铎，旌旗象虹霓。文制其中，武不穷武，动军誓众，礼成而义举。三驱以崇仁，进止不失其序。兵卒练，将如虎。惟虓虎，气陵青云。解围三面，杀不殄群。偃旌麾，班六军。献享烝，修典文。嘉大晋，德配天。禄报功，爵俟贤。飨燕乐，受兹百禄，嘉万年。《唐尧》，古《务成行》，古曲亡。《唐尧》，言圣皇陟帝位，德化光四表也。唐尧咨务成，谦谦德所兴。积渐终光大，履霜致坚冰。神明道自然，河海犹可凝。舜禹统百揆，元凯以次升。禅让应天历，睿圣世相承。我皇陟帝位，平衡正准绳。德化飞四表，祥气见其征。兴王坐俟旦，亡主恬自矜。致远由近始，覆篑成山陵。披图按先籍，有其证灵液。《玄云》，古《玄云行》，古曲亡。《玄云》，言圣皇用人，各尽其才也。玄云起山岳，祥气万里会。龙飞何蜿蜿，凤翔何翙翙。昔在唐虞朝，时见青云际。今亲游方国，流光溢天外。鹤鸣在后园，清音随风迈。成汤隆显命，伊挚来如飞。周文猎渭滨，遂载吕望归。符合如影响，先天天弗违。辍耕总地纲，解褐衿天维。元功配二主，芬馨世所稀。我皇叙群才，洪烈何巍巍。桓桓征四表，济济理万机。神化感无方，髦才盈帝畿。丕显惟昧旦，日新孔所咨。茂哉圣明德，日月同光辉。《伯益》，古《黄爵行》，古曲亡。《伯益》，言赤乌衔书，PG 437，有周以兴，今圣皇受命，神雀来也。伯益佐舜禹，职掌山与川。德侔16相，思心入无间。智理周万物，下知众鸟言。黄雀应清化，翔集何翩翩。和鸣栖庭树，徘徊云日间。夏桀为无道，密网施山阿。酷祝振纤网，当奈黄雀何？殷汤崇天德，去其三面罗。逍遥群飞来，鸣声乃复和。朱雀作南宿，凤凰统羽群。赤鸟衔书至，天命瑞周文。神雀今来游，为我受命君。嘉祥致天和，膏泽降青云。兰风发芳气，阖世同其芬。《钓竿》，古《钓竿行》，汉铙歌22无《钓竿》。《钓竿》，言圣皇德配尧舜，又有吕望之佐，以济大功致太平也。钓竿何冉冉，甘饵芳且鲜。临川运思心，微纶沈九渊。太公宝此术，乃在灵秘篇。机变随物移，精妙贯未然。游鱼惊著钓，潜龙飞戾天。戾天安所至，抚翼翔太清。太清一何异，两仪出浑成。玉衡正三辰，造化赋群形。退愿辅圣君，与神合其灵。我君弘远略，天人不足并。天人初并时，昧昧何茫茫。日月有征兆，文象兴二皇。蚩尤乱生民，黄帝用兵征万方。逮夏禹而德衰，三代不及虞与唐。我皇圣德配尧舜，受禅即阼享天祥。率土蒙祐，靡不肃，庶事康。庶事康，穆穆明明。荷百禄，保无极，永太平。吴鼓吹曲12篇，韦昭造。《炎精缺》者，言汉室衰，武烈皇帝奋迅猛志，念在匡救，然而王迹始乎此也。汉曲有《朱鹭》，此篇当之。第一。炎精缺，汉道微。皇纲弛，政德违。众奸炽，民罔依。赫武烈，越龙飞。陟天衢，耀灵威。鸣雷鼓，抗电麾。抚乾衡，镇地机。厉虎旅，骋熊罴。发神听，吐英奇。张角破，边韩羁。宛颍平，南土绥。神武章，渥泽施。金声震，仁风驰。显高门，PG438。启皇基。统罔极，垂将来。右《炎精缺》曲，凡30句，句三字。《汉之季》者，武烈皇帝悼汉之微，痛卓之乱，兴兵奋击，功盖海内也。汉曲有《曲悲翁》，此篇当之。第二。汉之季，董卓乱。桓桓武烈，应时运。义兵兴，云旗建。厉六师，罗八陈。飞鸣镝，接白刃。轻骑发，介士奋。丑虏震，使众散。劫汉主，迁西馆。雄豪怒，元恶偾。赫赫皇祖，功名闻。右《汉之季》曲，凡20句，其18句句三字，二句句四字。《摅武师》者，言大皇帝卒武烈之业而奋征也。汉曲有《艾如张》，此篇当之。第三。摅武师，斩黄祖。肃夷凶族，革平西夏。炎炎大烈，震天下。右《摅武师》曲，凡六句，其三句句三字，三句句四字。《乌林》者，言曹操既破荆州，从流东下，欲来争锋。大皇帝命将周瑜逆击之于乌林而破走也。汉曲有《上之回》，此篇当之。第四。曹操北伐，拔柳城。乘胜席卷，遂南征。刘氏不睦，八郡震惊。众既降，操屠荆。舟车10万，扬风声。议者狐疑，虑无成。赖我大皇，发圣明。虎臣雄烈，周与程。破操乌林，显章功名。右《伐乌林》曲，凡18句，其10句句四字，八句句三字。《秋风》者，言大皇帝说以使民，民忘其死。汉曲有《雍离》，此篇当之。第五。秋风扬沙尘，寒露沾衣裳。角弓持弦急，鸠鸟化为鹰。边垂飞羽檄，寇贼侵界疆。跨马披介胄，慷慨怀悲伤。辞亲向长路，安知存与亡。穷达固有分，志士思立功。邀之战场，身逸，PG439。获高赏，身没有遗封。右《秋风》曲，凡15句，其14句句五字，一句四字。《克皖城》者，言曹操志图并兼，而令朱光为庐江太守。上亲征光，破之于皖城也。汉曲有《战城南》，此篇当之。第六。克灭皖城，遏寇贼。恶此凶孽，阻奸慝。王师赫征，众倾覆。除秽去暴，戢兵革。民得就农，边境息。诛君吊臣，昭至德。右《克皖城》曲，凡12句，其六句句三字，六句句四字。《关背德》者，言蜀将关羽背弃吴德，心怀不轨。大皇帝引师浮江而禽之也。汉曲有《巫山高》，此篇当之。第7。关背德，作鸱张。割我邑城，图不祥。称兵北伐，围樊襄阳。嗟臂大于股，将受其殃。巍巍吴圣主，睿德与玄通。与玄通，亲任吕蒙。泛舟洪泛池，溯涉长江。神武一何桓桓，声烈正与风翔。历抚江安城，大据郢邦。虏羽授首，百蛮咸来同，盛哉无比隆。右《关背德曲》凡21句，其八句句四字，二句句六字，七句句五字，四句句三字。《通荆门》者，言大皇帝与蜀交好齐盟，中有关羽自失之愆，戎蛮乐乱，生变作患，蜀疑其眩，吴恶其诈，乃大治兵，终复初好也。汉曲有《上陵》，此篇当之。第8。荆门限巫山，高峻与云连。蛮夷阻其险，历世怀不宾。汉王据蜀郡，崇好结和亲。乖微中情疑，谗夫乱其间。大皇赫斯怒，虎臣勇气震。荡涤幽薮，讨不恭。观兵扬炎耀，厉锋整封疆。整封疆，阐扬威武容。功赫戏，洪烈炳章。邈矣帝皇世，圣吴同厥风。荒裔望清化，化恢弘。煌煌大吴，延祚永未央。右《通荆门曲》凡24句，其17句句五字，四句句三字，三句句四字。PG 440。《章洪德》者，言大皇帝章其大德，而远方来附也。汉曲有《将进酒》，此篇当之。第9。章洪德，迈威神。感殊风，怀远邻。平南裔，齐海滨。越裳贡，扶南臣。珍货充庭，所见日新。右《章洪德曲》凡10句，其八句句三字，二句句四字。《从历数》者，言大皇帝从箓图之符，而建大号也。汉曲有《有所思》，此篇当之。第10。从历数，于穆我皇帝。圣哲受之天，神明表奇异。建号创皇基，聪睿协神思。德泽浸及昆虫，浩荡越前代。三光显精耀，阴阳称至治。肉角步郊畛，凤凰栖灵囿。神龟游沼池，图谶摹文字。黄龙觌鳞，符祥日月记。览往以察今，我皇多哙事。上钦昊天象，下副万姓意。光被弥苍生，家户蒙惠赉。风教肃以平，颂声章嘉喜。大吴兴隆，绰有余裕。右《从历数曲》凡26句，其一句句三字，三句句四字，22句句五字，一句六字。《承天命》者，言上以圣德践位，道化至盛也。汉曲有《芳树》，此篇当之。第11。承天命，于昭圣德。三精垂象，符灵表德。巨石立，九穗植。龙金其鳞，乌赤其色。舆人歌，亿夫叹息。超龙升，袭帝服。躬淳懿，体玄默。夙兴临朝，劳谦日昃。易简以崇仁，放远谗与慝。举贤才，亲近有德。均田畴，茂稼穑。审法令，定品式。考功能，明黜陟。人思自尽，惟心与力。家国治，王道直。思我帝皇，寿万亿。长保天禄，祚无极。右《承天命曲》凡34句，其19句句三字，二句句五字，13句句四字。《玄化》者，言上修文训武，则天而行，仁泽流洽，天下喜乐也。汉曲有《上邪》，此篇当之。第12。PG 441。玄化象以天，陛下圣真。张皇纲，率道以安民。惠泽宣流而云布，上下睦亲。君臣酣宴乐，激发弦歌扬妙新。修文筹庙胜，须时备驾巡洛津。康灾泰，四海欢欣，乐语三五零。又，玄化区，凡十三句，其五句句五字，二句句三字，三句句四字，三句句七字。金鼓吹铙歌词，乐人以音声相传，训诂不可复解。大节夜巫自云何来，唐吴来生巫西姑兀姑尊卢圣子皇尊来皇。清阴巫白日为隋来郭吴为令吴。阴龙夜巫游道何来执子为巫西如兀姑尊卢箕子听巫虎行为来名吴为令吴。师则夜巫道路何来黑洛道巫西兀如尊尔尊卢起黄华巫伯辽为国日中与令吴。伯辽夜巫若国何来日中与巫西如兀姑尊卢面道康尊陆龙勇。巫赫赫服作夜莺为令吴。又四解，上邪区。己令吴己令诸韩乱法镇令吴。己令吴诸韩从听兴令吴若李洛何来韩为令吴。尊卢季卢文卢子路子路为陆基如文卢窘巫诸作为令吴。己令诸韩霍公随令吴。己令吴己诸霍延随令吴黑洛何来诸韩为令吴。尊卢安成随来免陆陆子为吴陆西如文卢窘巫诸作为令吴。又九解，宛之区。汉区有远齐一市。己令吴忽立舍居直来随多五子协令巫咸争相讽其右其右。己令吴忽群议破胡直来随吴多五子协令巫金巫金右入海乡。封及后。己令吴忽吴公贺吴直来随吴多五子协令巫吴公贺吴居立诸。不是不。P G四百四十二。又三解，爱如章区。鼓吹铙歌十五篇，合成天意溪中思造。诸路篇，诸路阳河峦，翠盖耀精华。玄母是梵音流，金凫飞霞。雄脊披旷途，班建一高车。三军且莫喧，听我奏铙歌。清柄经短箫，朗鼓节鸣家。人心为凯域，滋阴亮且和。清。风起红尘，庭兰发为波。意韵腾天路，腿响结尘埃。人生被巴表，微阵阵酒霞。阶阶借咒誓，续灾念皇家。思卑宫篇，思卑宫，怀艮衣。东国河卑，宫西归。宫。西归，刘二叔，又主祭物，演和赋。演和赋，圣至深。迎都兴。意，从思明。从思明，得为明。至礼作乐，兴颂声。兴颂声。至嘉祥。民奉元吉，万国康。万国康，有福矣。沃发土参，夏。群士。为我君，冀伊周。亲睹盛世，复何求？ 庸离篇，庸士多离心，今民怀怨情。二凶不量得，狗。难称其兵。亡人咸朝命，朕辞纠不停。上宰宣九伐，万里举长。今。楼船掩江喷，四界飞众缨。归德介后夫，甲勇上先民。逆。图计不计，余志亦相倾。霜风未及染，烟影忽已清。西川无前。临，北主有奔京。临危置天府，一战疑三城。江汉被美化，与纣割太平。唯我东郡民，曾是身推陈。战城南篇，战城南，横黄城。丹津电雁，鼓雷震。秦 敌猛，戎马殷。横城更野，若屯云。障大从，因三邻。易之所感，是望生。常见疾，烦若鸣。飞低旋晃，乱奔心。虎骑跃，华而旋。诸火炎起，腾飞烟。枭雄斩，高其千。长角伏叫，响 青天。宜群寇，亦逆徒。余离詹会，勇来苏。奏凯乐，归黄兜。班决献俘，邦国瑜。巫山高篇，巫山高，三峡郡。青壁千寻，深谷万仞。重岩关林，林冥冥。山秦夜响，尘缘相和鸣。洪波迅澓，载逝载停。凄凄商旅之客，怀苦情。在昔阳九，皇纲微。李氏 PG 443窃命，宣武耀灵威。蠢尔逆纵，复践乱机。王旅薄伐，传首来至京师。古之为国，惟德是贵。力战而虚民，鲜不颠坠。矧乃叛逆，伊胡能遂。咨尔巴子，无放肆。上陵者篇：上陵者，相追攀。被服纤丽，振绮纨。携童幼，升崇峦。南望城阙，郁盘桓。王公第，通衢端。高甍华屋，列朱轩。临浚谷，掇秋兰。士女悠奕，映隰原。指营丘，感牛山。爽鸠既没，景君叹。嗟岁聿，游不还。志气衰沮，玄鬓斑。野莽宿，坟土乾。顾此累累，中心酸。生必死，亦何怨？取乐今日，展情欢。将进酒篇：将进酒，庆三朝。备繁礼，荐嘉肴。荣枯换，霜雾交。缓春带，命朋僚。车等旗，马齐镳。怀温克，乐林濠。士失志，愠情劳。思旨酒，寄游遨。败德人，甘醇醪。耽长夜，惑淫妖。兴屡舞，厉哇谣。形傞傞，声号呶。首既濡，志亦荒。性命天，国家亡。嗟后生，节酣觞。匪酒辜，孰为殃？君马篇：君马丽且闲，扬镳腾逸姿。骏足蹑流景，高步追轻飞。冉冉六辔柔，奕奕金华晖。轻霄翼羽盖，长风靡淑旗。愿为范氏驱，雍容步中畿。岂效诡遇子，驰骋趣危机。铅陵策良驷，造父为之悲。不怨吴坂峻，但恨伯乐稀。赦彼岐山盗，实济韩原师。奈何汉魏主，纵情营所私。疲民甘藜藿，厩马患盈肥。人畜贸厥养，苍生将焉归？芳树篇：芳树生北庭，丰隆正徘徊。翠颖陵冬秀，红葩迎春开。佳人闲幽室，惠心婉以谐。兰房掩绮幌，绿草被长阶。日夕游云际，归禽命同栖。皓月盈素景，凉风拂中闺。哀弦理虚堂，要妙清且凄。啸歌流激楚，伤此硕人怀。梁尘集丹帷，微飙扬罗袿。岂怨嘉时莫，徒惜良愿乖。有所思篇：有所思，思昔人。曾、闵二子，善养亲。和 PG 444 颜色，奉晨昏。至诚烝烝，通明神。邹孟轲，为齐卿。称身受禄，不贪荣。道不用，独拥楹。三徙既谇，礼义明。飞鸟集，猛兽附。功成事毕，乃更娶。哀我生，遘凶旻。幼罹荼毒，备艰辛。慈颜绝，见无因。长怀永思，托丘坟。雉子游原泽篇：雉子游原泽，初怀耿介心。饮啄虽勤苦，不愿栖园林。古有避世士，抗志清霄岑。浩然寄卜肆，挥棹通川阴。逍遥风尘外，散发抚鸣琴。卿相非所眄，何况于千金。功名岂不美，宠辱亦相寻。冰炭结六府，忧虞缠胸襟。当世须大度，量己不克任。三复泉流诫，自惊良已深。上邪篇：上邪下难正，众枉不可矫。音和响必清，端影缘直表。大化扬仁风，齐人犹偃草。圣王既已没，谁能弘至道？开春湛柔露，代终肃严霜。承平贵孔孟，政敝侯申商。孝公明赏罚，六世犹克昌。李斯肆滥刑，秦氏所以亡。汉宣隆中兴，魏祖宁三方。譬彼针与石，效疾故称良。《行苇》非不厚，悠悠何讵央。琴瑟时永调，改弦当更张。矧乃治天下，此要安可忘。《临高台篇》：临高台，望天衢。飘然轻举，陵太虚。携列子，超帝乡。云衣雨带，乘风翔。肃龙驾，会瑶台。清晖浮景，溢蓬莱。济四海，濯洧盘。伫立云岳，结幽兰。驰迅风，游炎州。愿言桑梓，思旧游。倾霄盖，靡电旌。降彼天涂，颓窈冥。辞仙族，归人群。怀忠抱义，奉明君。任穷达，随所遭。何为远想，令心劳？《远期篇》：远期千里客，肃驾候良辰。近命城郭友，具尔惟懿亲。高门启双闱，长筵列嘉宾。中唐舞六佾，三厢罗乐人。箫管激悲音，羽毛扬华文。金石响高宇，弦歌动梁尘。修标多巧捷，九剑亦入神。迁善自雅调，成化由清均。主人垂隆庆，群士乐亡身。愿我圣明君，迩期保万春。PG 445。《石流篇》：石上流水，湔湔其波。发源幽岫，永归长河。瞻彼逝者，岁月其偕。子在川上，惟以增怀。嗟我殷忧，载劳寤寐。遘此百罹，有志不遂。行年倏欻，长勤是婴。永言没世，悼兹无成。幸遇开泰，沐浴嘉运。缓带安寝，亦又何愠？古之为仁，自求诸己。虚情遥慕，终于徒已。《圣人制礼乐》一篇，《巾舞歌》一篇，按《景祐广乐记》言，字讹谬，声辞杂书。宋鼓吹铙歌辞四篇，旧史言，诂不可解。汉鼓吹铙歌18篇，按《古今乐录》，皆声、辞、艳相杂，不复可分。PG 446。志第13。天文一。言天者有三家，一曰宣夜，二曰盖天，三曰浑天，而天之正体，经无前说，马《书》、班《志》，又阙其文。汉灵帝议郎蔡邕于朔方上书曰：论天体者三家，宣夜之学，绝无师法。《周髀》术数具存，考验天状，多所违失。惟浑天仅得其情，今史官所用候台铜仪，则其法也。立8尺圆体，而具天地之形，以正黄道，占察发敛，以行日月，以步五纬，精微深妙，百世不易之道也。官有其器而无本书，前志亦阙而不论。本欲寝伏仪下，思惟微意，按度成数，以著篇章。罪恶无状，投畀有北。灰灭雨绝，势路无由。宜问群臣，下及岩穴，知浑天之意者，使述其义。时阉官用事，邕议不行。汉末吴人陆绩善天文，始推浑天意。王蕃者，庐江人，吴时为中常侍，善数术，传刘洪《乾象历》。依《乾象》法而制浑仪，立论考度曰：前儒旧说，天地之体，状如鸟卵，天包地外，犹壳之裹黄也。周旋无端，其形浑浑然，故曰浑天也。周天365度589分度之145，半露地上，半在地下。其二端谓之南极、北极。北极出地36度，南极入地亦36度，两极相去182度半强。绕北极径72度，常见不隐，谓之上规；绕南极72度，常隐不见，谓之下规。赤道带天之 PG 447纮，去两极各91度少强。黄道，日之所行也。半在赤道外，半在赤道内，与赤道东交于角5少弱，西交于奎14少强。其出赤道外极远者，去赤道24度，斗21度是也。其入赤道内极远者，亦24度，井25度是也。日南至在斗21度，去极115度少强是也。日最南，去极最远，故景最长。黄道斗21度，出辰入申，故日亦出辰入申。日昼行地上146度强，故日短；夜行地下219度少弱，故夜长。自南至之后，日去极稍近，故景稍短。日昼行地上度稍多，故日稍长；夜行地下度稍少，故夜稍短。日所在度稍北，故日稍北，以至于夏至，日在井25度，去极67度少强，是日最北，去极最近，景最短。黄道井25度，出寅入戌，故日亦出寅入戌。日昼行地上219度少弱，故日长；夜行地下146度强，故夜短。自夏至之后，日去极稍远，故景稍长。日昼行地上度稍少，故日稍短；夜行地下度稍多，故夜稍长。日所在度稍南，故日出入稍南，以至于南至而复初焉。斗21，井25，南北相觉48度。春分日在奎14少强，秋分日在角5少弱，此黄赤二道之交中也。去极俱91度少强，南北处斗21、井25之中，故景居二至长短之中。奎14，角5，出卯入酉，故日亦出卯入酉。日昼行地上，夜行地下，俱182度半强。故日见之漏50刻，不见之漏50刻，谓之昼夜同。夫天之昼夜，以日出入为分；人之昼夜，以昏明为限。日未出2刻半而明，日已入2刻半而昏，故损夜5刻以益昼，是以春秋分之漏昼55刻。三光之行，不必有常，术家以算求之，各有同异，故诸家历法参差不齐。《洛书甄曜度》、《春秋考异邮》皆云周天1071000里，1度为2932里71步2尺7寸4分 PG 4489 487分分之362。陆绩云：天东西南北径357000里，此言周三径一也。考之径一不啻周三，率周142而径45，则天径339401里122步3尺2寸1分71分分之9。《周礼》：日至之景，尺有5寸，谓之地中。郑众说：土圭之长，尺有5寸，以夏至之日，立8尺之表，其景与土圭等，谓之地中，今颍川阳城地也。郑玄云：凡日景于地千里而差1寸，景尺有5寸者，南戴日下15000里也。以此推之，日当去其下地80000里矣。日邪射阳城，则天径之半也。天体圆如弹丸，地处天之半，而阳城为中，则日春秋冬夏昏明昼夜，去阳城皆等，无盈缩矣。故知从日邪射阳城为天径之半也。以句股法言之，傍15000里，句也；立80000里，股也；从日邪射阳城，弦也。以句股求弦法入之，得81394里30步5尺3寸6分，天径之半，而地上去天之数也。倍之得162788里61步4尺7寸2分，天径之数也。以周率乘之，径率约之，得513687里68步1尺8寸2分，周天之数也。减《甄曜度》、《考异邮》557312里有奇，1度凡1406里124步6寸4分107565分分之19039。减旧度1525里256步3尺3寸215130分分之160730分。黄赤二道，相与交错，其间相去24度。以两仪推之，二道俱365度有奇，是以知天体圆如弹丸。而陆绩造浑象，其形如鸟卵，然则黄道应长于赤道矣。绩云天东西南北径357000里，然则绩亦以天形正圆也。而浑象为鸟卵，则为自相违背。古旧浑象以2分为1度，凡周7尺3寸半分。张衡更制，PG 449。以4分为1度，凡周1丈4尺6寸。蕃以古制局小，星辰稠穊；衡器伤大，难可转移。更制浑象，以3分为1度，凡周天1丈9寸5分4分分之3也。御史中丞何承天论浑象体曰：详寻前说，因观浑仪，研求其意，有以悟天形正圆，而水周其下。言四方者，东旸谷，日之所出，西至濛汜，日之所入。庄子又云：北溟之鱼，化而为鸟，将徙于南溟。斯亦古之遗记，四方皆水证也。四方皆水，谓之四海。凡五行相生，水生于金，是故百川发源，皆自山出，由高趣下，归注于海。日为阳精，光耀炎炽，一夜入水，所经燋竭，百川归注，足于补复，故旱不为减，浸不为益。径天之数，蕃说近之。太中大夫徐爰曰：浑仪之制，未详厥始。王蕃言虞书称在璇玑玉衡，以齐七政，则今浑天仪日月五星是也。郑玄说：动运为机，持正为衡，皆以玉为之。视其行度，观受禅是非也。浑仪，羲和氏之旧器，历代相传，谓之机衡。其所由来，有原统矣。而斯器设在候台，史官禁密，学者寡得闻见，穿凿之徒，不解机衡之意，见有七政之言，因以为北斗七星，构造虚文，托之谶纬，史迁、班固，犹尚惑之。郑玄有赡雅高远之才，沈静精妙之思，超然独见，改正其说，圣人复出，不易斯言矣。蕃之所云如此。夫候审七曜，当以运行为体，设器拟象，焉得定其盈缩？推斯而言，未为通论。设使唐、虞之世，已有浑仪，涉历三代，以为定准，后世聿遵，孰敢非革？而三天之仪，纷然莫辩，至扬雄方难盖通浑。张衡为太史令，乃铸铜制范。衡传云：其作浑天仪，考步阴阳，最为详密。故知自衡以前，未有斯仪矣。蕃又云：浑天遭秦之乱，师徒丧绝，而失其文，惟浑天仪尚在候台。案既非舜之璇玉，又不载今仪所造，以纬书为穿凿，郑玄为博实，偏信无据，未可承用。PG 450。夫璇玉，贵美之名；机衡，详细之目。所以先儒以为北斗七星，天纲运转，圣人仰观俯察，以审时变焉。史臣案：设器象，定其恒度，合之则吉，失之则凶，以之占察，有何不可？浑文废绝，故有宣、盖之论，其术并疏，故后人莫述。扬雄法言云：或人问浑天于雄。雄曰：落下闳营之，鲜于妄人度之，耿中丞象之，几乎莫之违也。若问天形定体，浑仪疏密，则雄应以浑仪答之，而举此三人以对者，则知此三人制造浑仪，以图晷纬。问者盖浑仪之疏密，非问浑仪之浅深也。以此而推，则西汉长安已有其器矣。将由丧乱亡失，故衡复铸之乎？王蕃又记古浑仪尺度并张衡改制之文，则知斯器非衡始造明矣。衡所造浑仪，传至魏、晋，中华覆败，沉没戎虏，绩、蕃旧器，亦不复存。晋安帝义熙14年，高祖平长安，得衡旧器，仪状虽举，不缀经星七曜。文帝元嘉13年，诏太史令钱乐之更铸浑仪，径6尺8分少，周1丈8尺2寸6分少，地在天内，立黄赤二道，南北二极规28宿，北斗极星，5分为1度，置日月五星于黄道之上，置立漏刻，以水转仪，昏明中星，与天相应。17年，又作小浑天，径2尺2寸，周6尺6寸，以分为1度，安28宿中外宫，以白黑珠及黄三色为三家星，日月五星，悉居黄道。盖天之术，云出周公旦访之殷商，盖假托之说也。其书号曰《周髀》。髀者，表也，周天之数也。其术云：天如覆盖，地如覆盆，地中高而四隤，日月随天转运，隐地之高，以为昼夜也。天地相去凡8万里，天地之中，高于外衡6万里，地上之高，高于天之外衡2万里也。或问盖天于扬雄，扬雄曰：盖哉！盖哉！难其八事。郑玄又难其二事。为盖天之学者，不能通也。刘向《五纪》说，夏历以为列宿日月皆西移，列宿疾而日次之，月最迟。故日与列宿昏俱入西方；后91PG 451。日，是宿在北方；又91日，是宿在东方；91日，在南方。此明日行迟于列宿也。月生3日，日入而月见西方；至15日，日入而月见东方；将晦，日未出，乃见东方。以此明月行之迟于日，而皆西行也。向难之以《洪范传》曰：晦而月见西方，谓之朓。朓，疾也。朔而月见东方，谓之侧匿。侧匿，迟不敢进也。星辰西行，史官谓之逆行。此三说，夏历皆违之，迹其意，好异者之所作也。晋成帝咸康中，会稽虞喜造《安天论》，以为天高穷于无穷，地深测于不测。地有居静之体，天有常安之形。论其大体，当相覆冒，方则俱方，圆则俱圆，无方圆不同之义也。喜族祖河间太守耸又立《穹天论》云：天形穹隆，当如鸡子幕，其际周接四海之表，浮乎元气之上。而吴太常姚信造《昕天论》曰：尝览《汉书》云：冬至日在牵牛，去极远；夏至日在东井，去极近。欲以推日之长短，信以太极处28宿之中央，虽有远近，不能相倍。今昕天之说，以为冬至极低，而天运近南，故日去人远，而斗去人近，北天气至，故冰寒也。夏至极起，而天运近北，而斗去人远，日去人近，南天气至，故炎热也。极之立时，日行地中浅，故夜短；天去地高，故昼长也。极之低时，日行地中深，故夜长；天去地下浅，故昼短也。然则天行寒依于浑，夏依于盖也。按此说应作轩昂之轩，而作昕，所未详也。凡三说，皆好异之谈，失之远矣。凡天文经星，常宿中外宫，前史已详。今惟记魏文帝黄初以来星变为《天文志》，以续司马彪云。魏文帝黄初3年9月甲辰，客星见太微左掖门内。占曰：客星出太微，国有兵丧。10月，孙权叛命，帝自南征，前驱临江，破其将吕范等。是后累有征役。7年5月，文帝崩。黄初4年3月癸卯，月犯心大星。12月丙子，月又犯心，PG 452。大星。占曰：心为天王，王者恶之。7年5月，文帝崩。黄初4年6月甲申，太白昼见。5年11月辛卯，太白又昼见。按刘向《五纪论》曰：太白少阴，弱，不得专行，故以己未为界，不得经天而行。经天则昼见，其占为兵，为丧，为不臣，为更王。强国弱，小国强。是时孙权受魏爵号，而称兵距守。7年5月，文帝崩。8月，吴遂围江夏，寇襄阳，魏江夏太守文聘固守得全。大将军司马懿救襄阳，斩吴将张霸。黄初4年11月，月晕北斗。占曰：有大丧，赦天下。7年5月，文帝崩，明帝即位，大赦天下。黄初5年10月，岁星入太微，逆行积139日乃出。占曰：五星入太微，从右入30日以上，人主有大忧。一曰：有赦至。7年5月，文帝崩，明帝即位，大赦天下。黄初6年5月16日壬戌，荧惑入太微，至26日壬申，与岁星相及，俱犯右执法，至27日癸酉，乃出。占曰：从右入30日以上，人主有大忧。又日月五星犯左右执法，大臣有忧。一曰：执法者诛，金火尤甚。11月，皇子东武阳王鉴薨。7年正月，骠骑将军曹洪免为庶人。4月，征南大将军夏侯尚薨。5月，文帝崩。蜀记称明帝问黄权曰：天下鼎立，何地为正？对曰：当验天文。往荧惑守心，而文皇帝崩，吴、蜀无事，此其微也。按三国史，并无荧惑守心之文，疑是入太微。黄初6年10月乙未，有星孛于少微，历轩辕。按占，孛彗异状，其殃一也。为兵丧除旧布新之象，余灾不尽，为旱凶饥暴疾。长大见久灾深，短小见速灾浅。是时帝军广陵，辛丑，亲御甲胄，跨马观兵。明年5月，文帝崩。魏明帝太和4年11月壬戌，太白犯岁星。占曰：太白犯五星，有大兵；犯列宿，为小兵。5年3月，诸葛亮以大众寇天水，遣大将军司马懿拒退之。太和5年5月，荧惑犯房。PG 453。占曰：房四星，股肱臣将相位也。月五星犯守之，将相有忧。7月，车骑将军张郃追诸葛亮，为其所害。12月，太尉华歆薨。太和5年11月乙酉，月犯轩辕大星。占曰：女主忧。12月甲辰，月犯镇星。占曰：女主当之。6年3月乙亥，月又犯轩辕大星。青龙2年11月乙丑，月又犯镇星。3年正月，太后郭氏崩。太和6年11月丙寅，太白昼见南斗，遂历80余日恒见。占曰：吴有兵。明年，孙权遣张弥等将兵10000人，锡授公孙渊为燕王。渊斩弥等，虏其众。太和6年11月丙寅，有星孛于翼，近太微上将星。占曰：为兵丧。甘氏曰：孛彗所当之国，是受其殃。翼又楚分，孙权封略也。明年，权有辽东之败。权又向合肥新城，遣全琮征六安，皆不克而还。又明年，诸葛亮入秦川，据渭南，司马懿拒之。孙权遣陆议、诸葛瑾等屯江夏口，孙韶、张承等向广陵淮阳，权以大众围新城以应亮。于是帝自东征，权及诸将乃退。太和6年12月，陈王植薨。青龙元年夏，北海王蕤薨。3年正月，太后郭氏崩。明帝青龙2年2月己未，太白犯荧惑。占曰：大兵起，有大战。是年4月，诸葛亮据渭南，吴亦起兵应之，魏东西奔命。9月，亮卒，军退，将帅分争，为魏所破。按占，太白所犯在南，南国败；在北，北国败，此宜在荧惑南也。青龙2年3月辛卯，月犯舆鬼，舆鬼主斩杀。占曰：民多病，国有忧，又有大臣忧。是年夏，大疫，冬又大病，至3年春乃止。正月，太后郭氏崩。4年5月，司徒董昭薨。青龙2年5月丁亥，太白昼见，积30余日。以晷度推之，非秦、魏，则楚也。是时诸葛亮据渭南，司马懿与相持。孙权寇合肥，又遣陆议、孙韶等入淮、沔，帝亲东征。蜀本秦地，则为秦、晋及楚兵悉起应占。青龙2年7月己巳，月犯楗闭。占曰：“天子 PG 454 崩，又为火灾。”3年7月，崇华殿灾。景初3年正月，明帝崩。青龙2年10月戊寅，月犯太白。占曰：“人君死，又为兵。”景初元年7月，公孙渊叛。2年正月，遣司马懿讨之。3年正月，明帝崩。蜀后主建兴12年，诸葛亮率大众伐魏，屯于渭南，有长星赤而芒角，自东北西南流投亮营，三投再还，往大还小。占曰：“两军相当，有大流星来走军上及坠军中者，皆破败之征也。”9月，亮卒于军，焚营而退。群帅交恶，多相诛残。魏明帝青龙3年6月丁未，镇星犯井钺。4年闰4月乙巳，复犯。戊戌，太白又犯。占曰：“凡月五星犯井钺，悉为兵起。”一曰：“斧钺用，大臣诛。”景初元年，公孙渊叛，司马懿讨灭之。青龙3年7月己丑，镇星犯东井。4年3月癸卯，在参，又还犯之。占曰：“镇星入井，大人忧。行近距为行阴，其占大水，五谷不成。”景初元年夏，大水，伤五谷。9月，皇后毛氏崩。3年正月，明帝崩。青龙3年10月壬申，太白昼见在尾，历200余日恒见。占曰：“尾为燕，燕臣强，有兵。”青龙4年3月己巳，太白与月俱加丙，昼见。月犯太白。景初元年7月辛卯，太白又昼见，积280余日。占悉同上。是时公孙渊自立为燕王，署置百官，发兵距守，遣司马懿讨灭之。青龙3年12月戊辰，月犯钩钤。占曰：“王者忧。”景初3年正月，明帝崩。青龙4年5月壬寅，太白犯毕左股第一星。占曰：“毕为边兵，又主刑罚。”9月，凉州塞外胡阿毕师侵犯诸国，西域校尉张就讨之，斩首捕虏万许人。青龙4年7月甲寅，太白犯轩辕大星。占曰：“女主忧。”景初元年，皇后毛氏崩。青龙4年10月甲申，有星孛于大辰，长3尺。乙酉，又孛于东方。11月己亥，彗星见，犯宦者天纪星。占曰：“大辰为天王，PG 455，天下有丧。”刘向《五纪论》曰：“《春秋》星孛于东方，不言宿者，不加宿也。”宦者在天市为中外有兵，天纪为地震。孛彗主兵丧。景初元年6月，地震。9月，吴将朱然围江夏，荆州刺史胡质击走之。皇后毛氏崩。2年正月，讨公孙渊。3年正月，明帝崩。魏明帝景初元年2月乙酉，月犯房第二星。占曰：“将相有忧。”7月，司徒陈矫薨。2年4月，司徒韩暨薨。景初元年10月丁未，月犯荧惑。占曰：“贵人死。”2年4月，司徒韩暨薨。8月，公孙渊灭。景初2年2月癸丑，月犯心距星，又犯中央大星。5月己亥，又犯心距星及中央大星。闰月癸丑，月又犯心中央大星。按占，大星为天王，前为太子，后为皇子。犯大星，王者恶之。犯前星，太子有忧。犯后星，庶子有忧。3年正月，帝崩，太子立，卒见废为齐王。正始4年，秦王询薨。景初2年8月，彗星见张，长3尺，逆西行，41日灭。占曰：为兵丧。张，周分野，洛邑恶之。其10月，斩公孙渊。明年正月，明帝崩。景初2年10月甲午，月犯箕。占曰：军将死。正始元年4月，车骑将军黄权薨。景初2年，司马懿围公孙渊于襄平。8月丙寅夜，有大流星长数十丈，色白有芒鬣，从首山北流坠襄平城东南。占曰：围城而有流星来走城上及坠城中者破。又曰：星坠，当其下有战场。又曰：凡星所坠，国易姓。9月，渊突围，走至星坠所被斩，屠城坑其众。景初2年10月癸巳，客星见危，逆行在离宫北，腾蛇南。甲辰，犯宗星。己酉，灭。占曰：客星所出有兵丧。虚危为宗庙，又为坟墓。客星近离宫，则宫中将有大丧，就先君于宗庙，皆王者崩殒之象也。3年正月，明帝崩。正始2年5月，吴将朱然围樊城，司马懿率众拒却之。PG 456。魏齐王正始元年4月戊午，月犯昴东头第一星。其年10月庚寅，月又犯昴北头第四星。占曰：犯昴，胡不安。2年6月，鲜卑阿妙儿等寇西方，敦煌太守王延斩之，并2000余级。3年，又斩鲜卑大帅及1000余级。正始元年10月乙酉，彗星见西方，在尾，长3丈，拂牵牛，犯太白。11月甲子，进犯羽林。占曰：尾为燕，又为吴，牛亦吴、越之分。太白为上将，羽林中军兵。吴、越有兵丧，中军兵动。2年5月，吴将全琮寇芍陂，朱然围樊城，诸葛瑾入柤中。吴太子登卒。6月，司马懿讨诸葛恪于皖，恪焚积聚，弃城走。3年，太尉满宠薨。正始2年9月癸酉，月犯舆鬼西北星。西北星主金。3年2月丁未，又犯西南星。西南星主布帛。占曰：有钱令。一曰：大臣忧。3年3月，太尉满宠薨。4年正月，帝加元服，赐群臣钱各有差。正始4年10月、11月，月再犯井钺。是月，司马懿讨诸葛恪，恪弃城走。5年3月，曹爽征蜀。正始5年11月癸巳，镇星犯亢距星。占曰：诸侯有失国者。嘉平元年，曹爽兄弟诛。正始6年8月戊午，彗星见七星，长2尺，色白，进至张，积23日灭。7年11月癸亥，又见轸，长1尺，积156日灭。9年3月，又见昴，长6尺，色青白，芒西南指。7月，又见翼，长2尺，进至轸，积42日灭。按占，七星、张，周分野，翼、轸为楚，昴为赵、魏，彗所以除旧布新，主兵丧也。嘉平元年，司马懿诛曹爽兄弟及其党与，皆夷族。京师严兵，实始翦魏。3年，诛楚王彪，又袭王凌于淮南。淮南，东楚也。幽魏诸王于邺。正始7年7月丁丑，月犯左角。占曰：天下有兵，将军死。9年正月辛亥，月犯亢南星。占曰：兵起。一曰：PG 457。军将死。7月乙亥，荧惑犯毕距星。占曰：有边兵。一曰：刑罚用。嘉平元年，曹爽等诛。3年，王凌等又诛。正始9年7月癸丑，镇星犯楗闭。占曰：王者不宜出宫下殿。明年，车驾谒陵，司马懿奏诛曹爽等，天子野宿，于是失势。魏齐王嘉平元年6月壬戌，太白犯东井距星。2年3月己未，又犯。占曰：国失政，大臣为乱。4月辛巳，太白犯舆鬼。占曰：大臣诛。一曰：兵起。3年7月，王凌与楚王彪有谋，皆伏诛。人主遂卑。吴主孙权赤乌13年5月，日北至，荧惑逆行入南斗。7月，犯魁第二星而东。汉晋春秋云逆行。按占，荧惑入南斗，三月，吴王死。一曰：荧惑逆行，其地有死君。太元2年权薨，是其应也。故国志书于吴而不书于魏也。是时，王凌谋立楚王彪，谓斗中有星，当有暴贵者，以问知星人浩详。详疑有故，欲说其意，不言吴有死丧，而言淮南楚分，吴、楚同占，当有王者兴，故凌计遂定。魏齐王嘉平2年10月丙申，月犯舆鬼。占曰：国有忧。一曰：大臣忧。3年4月戊寅，月犯东井。占曰：军将死。一曰：国有忧。5月，王凌、楚王彪等诛。7月，皇后甄氏崩。嘉平3年5月甲寅，月犯距星。占曰：将军死。一曰：为兵。是月，王凌诛。4年3月，吴将朱然、朱异为寇。镇东将军诸葛诞破走之。嘉平3年7月己巳，月犯舆鬼。9月乙巳，又犯。4年11月丁未，又犯鬼积尸。5年7月丙午，月又犯鬼西北星。占曰：国有忧。正元元年，李丰等诛，皇后张氏废。9月，帝废为齐王。齐王嘉平3年10月癸未，荧惑犯亢南星。占曰：大臣有乱。正元元年2月，李丰等谋 PG 458 乱诛。嘉平3年11月癸未，有星孛于营室，西行积90日灭。占曰：有兵丧。室为后宫，后宫且有乱。4年2月丁酉，彗星见西方，在胃，长5、6丈，色白，芒南指贯参，积20日灭。5年11月，彗星又见轸，长5丈，在太微左执法西，东南指，积190日灭。按占，胃，兖州之分，参白虎主兵。太微天子廷，执法为执政，孛彗为兵，除旧布新之象。正元元年2月，李丰、丰弟兖州刺史翼、后父光禄大夫张缉等谋乱，皆诛。皇后亦废。9月，帝废为齐王，高贵乡公代立。嘉平5年6月庚辰，月犯箕。占曰：军将死。正元元年正月，镇东将军母丘俭反，兵败死。嘉平5年6月戊午，太白犯角。占曰：群臣谋不成。正元元年，李丰等谋泄，悉诛。嘉平5年7月，月犯井钺。正元元年2月，李丰等诛。蜀将姜维攻陇西，车骑将军郭淮讨破之。嘉平5年11月癸酉，月犯东井距星。占曰：军将死。至6年正月，镇东将军豫州刺史毋丘俭、前将军扬州刺史文钦反，被诛。魏高贵乡公正元元年11月，有白气出斗侧，广数丈，长竟天。王肃曰：蚩尤之旗也，东南其有乱乎？2年正月，毋丘俭等据淮南以叛，大将军司马师讨平之。案占，蚩尤旗见，王者征伐四方。自后又征淮南，西平巴蜀。是岁，吴主孙亮五凤元年，斗牛，吴、越分。案占，有兵丧，除旧布新之象也。太平3年，孙綝盛兵围宫，废亮为会稽王，孙休代立，是其应也。故国志又书于吴。由是淮南、江东同扬州地，故于时变见吴、楚之分，则魏之淮南多与吴同灾，是以毌丘俭以孛为己应，遂起兵而败，又其应也。后3年，即魏甘露2年，诸葛诞又反淮南，吴遣朱异救之。及城陷，诞众吴兵死没各数万人，犹前长星之应也。高贵乡公正元2年2月戊午，荧惑犯东井北辕西头第一星。占曰：群臣有家坐罪者。甘露元年，PG 459，诸葛诞族灭。吴孙亮太平元年9月壬辰，太白犯南斗，吴志所书也。占曰：太白犯斗，国有兵，大臣有反者。其明年，诸葛诞反。又明年，孙琳废亮，吴、魏并有兵事也。魏高贵乡公甘露元年7月乙卯，荧惑犯井钺。壬戌，月又犯钺星。2年8月壬子，岁星犯井钺。9月庚寅，岁星又逆行乘钺星。3年，诸葛诞夷灭。甘露元年8月辛亥，月犯箕。占曰：军将死。9月丁巳，月犯东井。占曰：军将死。2年，诸葛诞诛。甘露2年6月己酉，月犯心中央大星。景元元年5月，高贵乡公败。甘露2年10月丙寅，太白犯亢距星。占曰：廷臣为乱，人君忧。景元元年，有成济之变。甘露2年11月，彗星见角，色白。占曰：彗见两角间，色白者，军起不战，邦有大丧。景元元年，高贵乡公帅左右兵袭晋文王，未交战，为成济所害。甘露3年3月庚子，太白犯东井。占曰：国失政，大臣为乱。是夜，岁星又犯东井。占曰：兵起。至景元元年，高贵乡公败。甘露3年8月壬辰，岁星犯舆鬼质星。占曰：斧质用，大臣诛。甘露4年4月甲申，岁星又犯舆鬼东南星。占曰：鬼东南星主兵，木入鬼，大臣诛。景元元年，高贵乡公败，杀尚书王经。甘露4年10月丁丑，客星见太微中，转东南行，历轸宿，积7日灭。占曰：客星出太微，有兵丧。景元元年，高贵乡公被害。魏陈留王景元元年2月，月犯建星。案占，月五星犯建星，大臣相谮。是后钟会、邓艾破蜀，会谮艾，遂皆夷灭。景元2年4月，荧惑入太微，犯右执法。占曰：人主有，PG 460，大忧。又曰：大臣忧。后4年，邓艾、钟会皆夷灭。5年，帝逊位。景元3年11月壬寅，彗星见亢，色白，长5寸，转北行，积45日灭。占为兵丧。一曰：彗见亢，天子失德。4年，钟会、邓艾伐蜀克之。会、艾反乱，皆诛。魏逊天下。景元4年6月，大流星二，并如斗，见西方，分流南北，光照隆隆有声。案占，流星为贵使，大者使大。是年，钟、邓克蜀，二星盖二帅之象。二帅相背，又分流南北之应。钟会既叛，三军愤怒，隆隆有声，兵将怒之征也。景元4年10月，岁星守房。占曰：将相有忧。一曰：有大赦。明年正月，太尉邓艾、司徒钟会并诛灭，特赦益土。咸熙2年秋，又大赦。陈留王咸熙2年5月，彗星见王良，长丈余，色白，东南指，积12日灭。占曰：王良，天子御驷，彗星扫之，禅代之表，除旧布新之象。白色为丧。王良在东壁宿，又并州之分也。8月，晋文王薨。12月，帝逊位于晋。晋武帝泰始4年正月丙戌，彗星见轸，青白色，西北行，又转东行。占曰：为兵丧。轸又楚分也。3月，皇太后王氏崩。10月，吴将施绩寇江夏，万彧寇襄阳，后将军田璋、荆州刺史胡烈等破却之。泰始4年7月，星陨如雨，皆西流。占曰：星陨为民叛，西流，吴民归晋之象也。2年，吴夏口督孙秀率部曲2000余人来降。泰始5年9月，有星孛于紫宫，占如上。紫宫，天子内宫。10年，武元杨皇后崩。泰始10年12月，有星孛于轸。占曰：天下兵起。轸又楚分也。咸宁2年6月，星孛于氐。占曰：天子失德易政。氐又兖州分。7月，星孛大角。大角为帝坐。8月，星孛太微，至翼、北斗、三台。占曰：太微天子廷，大人恶之。PG461。一曰：有徙王。翼又楚分也。北斗主杀罚，三台为三公。3年，星孛于胃。胃，徐州分。4月，星孛女御。女御为后宫。5月，又孛于东方。7月，星孛紫宫。占曰：天下易主。5年3月，星孛于柳。占曰：外臣陵主。柳又三河分也。大角、太微、紫宫、女御，并为王者。明年吴亡，是其应也。孛主兵丧，征吴之役，三河、徐、兖之兵悉出，交战于吴、楚之地。吴丞相都督以下，枭戮十数，偏裨行阵之徒，馘斩万计，皆其征也。《春秋》星孛北方，则齐、鲁、晋、郑、陈、宋、莒之君，并受杀乱之祸。星孛东方，则楚灭陈，三家、田氏分篡齐、晋。汉文帝末，星孛西方，后吴、楚七国诛灭。案泰始末至太康初，灾异数见，而晋氏隆盛，吴实灭，天变在吴可知矣。昔汉3年，星孛大角，项籍以亡，汉氏无事，此项氏主命故也。吴、晋之时，天下横分，大角孛而吴亡，是与项氏同事。后学皆以咸宁灾为晋室，非也。晋武帝咸宁4年4月，蚩尤旗见。案《星传》，蚩尤旗类彗，而后曲象旗。汉武帝时见，长竟天。献帝时又见，长10余丈，皆长星也。魏高贵时则为白气。案校众记，是岁无长星，宜又是异气。后2年，倾三方伐吴，是其应。至武帝崩，天下兵又起，遂亡诸夏。咸宁4年9月，太白当见不见。占曰：是谓失舍，不有破军，必有死王之墓，又有亡国。是时羊祜表求伐吴，上许之。5年11月，兵出，太白始夕见西方。太康元年3月，大破吴军，孙皓面缚请死，吴国遂亡。晋武帝太康2年8月，有星孛于张。占曰：为兵丧。周分野，灾在洛邑。11月，星孛轩辕。占曰：后宫当之。4年3月戊申，星孛于西南。4年3月癸丑，齐王攸薨。4月戊寅，任城王陵薨。5月己亥，琅邪王伷薨。11月戊午，新都王该薨。PG462。太康8年3月，荧惑守心。占曰：王者恶之。太熙元年4月己酉，武帝崩。太康8年9月，星孛于南斗，长数十丈，10余日灭。占曰：斗主爵禄，国有大忧。一曰：孛于斗，王者疾病，臣诛其父，天下易政，大乱兵起。太熙元年4月，客星在紫宫。占曰：为兵丧。太康末，武帝耽宴游，多疾病。是月乙酉，帝崩。永平元年，贾后诛杨骏及其党与，皆夷三族，杨太后亦见杀。是年，又诛汝南王亮、太保卫瓘、楚王玮，王室兵丧之应。PG 463。志第14。天文2。晋惠帝元康2年2月，天西北大裂。按刘向说，天裂，阳不足；地动，阴有余。是时人主拱默，妇后专制。元康3年4月，荧惑守太微60日。占曰：诸侯三公谋其上，必有斩臣。一曰：天子亡国。是春，太白守毕，至是100余日。占曰：有急令之忧。一曰：相亡，又为边境不安。是年，镇、岁、太白三星聚于毕昴。占曰：为兵丧。毕昴，赵地也。后贾后陷杀太子，赵王废后，又杀之，斩张华、裴頠，遂篡位，废帝为太上皇。天下从此遘乱连祸。元康5年4月，有星孛于奎，至轩辕、太微，经三台、大陵。占曰：奎为鲁，又为库兵，轩辕为后宫，太微天子廷，三台为三司，大陵有积尸死丧之事。明年，武库火，西羌反。后5年，司空张华遇祸，贾后废死，鲁公贾谧诛。又明年，赵王俭篡位。于是三王兴兵讨伦，士民战死10余万人。元康6年6月丙午夜，有枉矢自斗魁东南行。按占曰：以乱伐乱。北斗主执杀，出斗魁，居中执杀者不直象也。10月，太白昼见。后赵王杀张、裴，废贾后，以理太子之冤，因自篡盗，以至屠灭。以乱伐乱，兵丧臣强之应也。元康9年2月，荧惑守心。占曰：王者恶之。8月，荧惑入羽林。占曰：禁兵大起。后2年，惠帝见废为太上皇，俄而三王起兵讨伦，伦悉遣中军兵，相距累月。PG 464。晋惠帝永康元年3月，妖星见南方，中台星坼，太白昼见。占曰：妖星出，天下大兵将起。台星失常，三公忧。太白昼见为不臣。是月，贾后杀太子，赵王伦寻废杀后及司空张华，又废帝自立。于是三王并起，迭总大权。永康元年5月，荧惑入南斗。占曰：宰相死，兵大起。斗又吴分也。是时赵王伦为相，明年篡位，三王兴师诛之。太安2年，石冰破扬州。永康元年8月，荧惑入箕。占曰：人主失位，兵起。12月，彗出牵牛之西，指天市。占曰：牛者七政始，彗出之，改元易号之象也。天市一名天府，一名天子禖，帝座在其中。明年，赵王篡位，改元，寻为大兵所灭。永康2年2月，太白出西方，逆行入东井。占曰：国失政，臣为乱。4月，彗星见齐分。占曰：齐有兵丧。是时齐王冏起兵讨赵王伦。伦灭，冏拥兵不朝，专权淫侈，明年诛死。晋惠帝永宁元年，自正月至于闰月，五星互经天。星传曰：日阳，君道也。星阴，臣道也。日出则星亡，臣不得专也。昼而星见午上者为经天，其占为不臣，为更王。今五星悉经天，天变所未有也。石氏说曰：辰星昼见，其国不亡则大乱。是后台鼎方伯，互秉大权，二帝流亡，遂至六夷强，迭据华夏，亦载籍所未有也。永宁元年5月，太白昼见，占同前条。7月，岁星守虚危。占曰：木守虚危，有兵忧。一曰：守虚饥，守危徭役烦，下屈竭。辰星入太微。占曰：为内乱。一曰：群臣相杀。太白守右掖门。占曰：为兵，为乱，为贼。8月戊午，镇星犯左执法，又犯上相。占曰：上相忧。荧惑守昴。占曰：赵、魏有灾。辰星守舆鬼。占曰：秦有灾。9月丁未，月犯左角。占曰：人主忧。一曰：左将军死，天下有兵。pg 465。2年4月癸酉，岁星昼见。占曰：为臣强。10月，荧惑、太白斗于虚危。占曰：大兵起，破军杀将。虚危，又齐分也。12月，荧惑袭太白于营室。占曰：天下兵起，亡君之戒。一曰：易相。初，齐王冏定京都，因留辅政，遂专傲无君。是月，成都、河间檄长沙王乂讨之。冏、乂交战，攻焚宫阙。冏兵败夷灭，又杀其兄上军将军寔以下20余人。太安2年，成都攻长沙，于是公私饥困，百姓力屈。晋惠帝太安2年2月，太白入昴。占曰：天下扰，兵大起。3月，彗星见东方，指三台。占曰：兵丧之象。三台为三公。7月，荧惑入东井。占曰：兵起国乱。是秋，太白守太微上将。占曰：上将将以兵亡。是年冬，成都、河间攻洛阳。3年正月，东海王越执长沙王乂，张方又杀之。太安2年8月，长沙王奉帝出拒二王，庚午，舍于玄武馆。是日，天中裂为二，有声如雷三。占同元康，臣下专僭之象也。是时长沙王擅权，后成都、河间、东海又迭专威命，是其应也。太安2年11月辛巳，有星昼陨中天，北下有声如雷。案占，名曰营首，营首所在，下有大兵流血。明年，刘渊、石勒攻略并州，多所残灭。王浚起燕、代，引鲜卑攻掠邺中，百姓涂地。有声如雷，怒之象也。太安2年11月庚辰，岁星入月中。占曰：国有逐相。12月壬寅，太白犯月。占曰：天下有兵。太安3年正月己卯，月犯太白，占同青龙。荧惑入南斗，占同永康。是月，荧惑又犯岁星。占曰：有大战。7月，左卫将军陈率众奉帝伐成都，六军败绩，兵逼乘舆。9月，王浚又攻成都于邺，邺溃，成都王由是丧亡。帝还洛，张方胁如长安。是时天下盗贼群起，张昌尤盛。后2年，惠帝崩。晋惠帝永兴元年5月，客星守毕。占曰：天子绝嗣。pg 466。一曰：大臣有诛。7月庚申，太白犯角、亢，经房、心，历尾、箕。9月，入南斗。占曰：犯角，天下大战；犯亢，有大兵，人君忧；入房、心，为兵丧；犯尾，将军与民人为变；犯箕，女主忧。一曰：天下乱。入南斗，有兵丧。一曰：将军为乱。其所犯守，又兖、豫、幽、冀、扬州之分也。是年7月，有荡阴之役。9月，王浚杀幽州刺史和演，攻邺，邺溃。于是兖、豫为天下兵冲。陈敏又乱扬土，刘渊、石勒、李雄等并起微贱，跨有州郡。皇后羊氏数被幽废。光熙元年，惠帝崩，终无继嗣。永兴元年7月乙丑，星陨有声。2年10月，星又陨有声。按刘向说，民去其土之象也。是后遂亡中夏。永兴元年12月壬寅夜，赤气亘天，砰隐有声。2年10月丁丑，赤气见在北方，东西竟天。占曰：并为大兵。砰隐有声，怒之象也。是后四海云扰，九服交兵。永兴2年4月丙子，太白犯狼星。占曰：大兵起。9月，岁星守东井。占曰：有兵。井又秦分也。是年，苟晞破公师藩，张方破范阳王虓，关西诸将攻河间王颙，颙奔走，东海王迎杀之。永兴2年8月，星孛于昴、毕。占曰：为兵丧。昴、毕，又赵、魏分也。10月丁丑，有星孛于北斗。占曰：璇玑更授，天子出走。又曰：强国发兵，诸侯争权。是后皆有其应。明年，惠帝崩。晋惠帝光熙元年4月，太白失行，自翼入尾、箕。占曰：太白失行而北，是谓返生。不有破军，必有屠城。5月，汲桑攻邺，魏郡太守冯嵩出战大败，桑遂害东燕王腾，杀万余人，焚烧魏时宫室皆尽。光熙元年5月，枉矢西南流。占曰：以乱伐乱之象也。是时司马越西破河间，奉迎大驾。寻收缪胤、何绥等，肆其无君之心，天下恶之。死而石勒焚其尸柩，是其应也。光熙元年9月丁未，荧惑守心。占曰：王者恶之。PG 467。己亥，填星守房、心，又犯岁星。占曰：土守房，多祸丧。守心，国内乱，天下赦。又曰：填与岁合为内乱。是时司马越秉权，终以无礼破灭，内乱之应也。11月，惠帝崩，怀帝即位，大赦天下。光熙元年12月癸未，太白犯填星。占曰：为内兵，有大战。是后河间王为东海王越所杀。明年正月，东海王越杀诸葛玫等。5月，汲桑破冯嵩，杀东燕王。8月，苟晞大破汲桑。光熙元年12月甲申，有白气若虹，中天北下至地，夜见5日乃灭。占曰：大兵起。明年，王弥起青、徐，汲桑乱河北，毒流天下。孝怀帝永嘉元年9月辛亥，有大星自西南流于东北，小者如升相随，天尽赤，声如雷。占曰：流星为贵使。是年5月，汲桑杀东燕王腾，遂据河北。11月，始遣和郁为征北将军镇邺，而田甄等大破汲桑，斩于乐陵。于是以甄为汲郡太守，弟兰钜鹿太守。小星相随，小将别帅之象也。司马越忿魏郡以东、平原南皆党于桑，悉以赏甄等，于是侵略赤地。有声如雷，怒之象也。永嘉元年12月丁亥，星流震散。按刘向说，天官列宿，在位之象，小星无名者，庶民之类。此百官庶民将流散之象也。是后天下大乱，百官万民，流移转死矣。永嘉2年正月庚午，太白伏不见。2月庚子，始晨见东方。是谓当见不见，占同上条。其后破军杀将，不可胜数。帝崩虏庭，中夏沦覆。永嘉3年正月庚子，荧惑犯紫微。占曰：当有野死之王。又为火烧宫。是时太史令高堂冲奏：乘舆宜迁幸，不然必无洛阳。5年6月，刘曜、王弥入京都，烧宫庙，帝崩于平阳。永嘉3年，镇星久守南斗。占曰：镇星所居者，其国有福。是时安东琅邪王始有扬土。其年11月，地动，陈卓以为是地PG 468。动应也。永嘉3年12月乙亥，有白气如带出东南北方各二，起地至天，贯参伐。占曰：天下大兵起。4年3月，司马越收缪胤、缪播等，又三方云扰，攻战不休。5年3月，司马越死于宁平城，石勒攻破其众，死者10余万人。6月，京都焚灭，帝劫虏庭。永嘉5年10月，荧惑守心。后2年，帝崩于虏庭。永嘉6年7月，荧惑、岁星、镇星、太白聚牛女之间，裴回进退。按占曰：牛，扬州分。是后两都倾覆，而元帝中兴扬土，是其应也。愍帝建武元年5月癸未，太白荧惑合于东井。占曰：金火合曰烁，为丧。是时帝虽劫于平阳，天下犹未敢居其虚位，灾在帝也。6月丁卯，太白犯太微。占曰：兵入天子庭，王者恶之。7月，愍帝崩于寇庭，天下行服大临。晋元帝太兴元年7月，太白犯南斗。占曰：吴、越有兵，大人忧。2年2月甲申，荧惑犯东井。占曰：兵起，贵臣相戮。8月己卯，太白犯轩辕大星。占曰：后宫忧。乙未，太白犯岁星，在翼。占曰：为兵乱。3年4月壬辰，枉矢出虚、危，没翼、轸。占曰：枉矢所触，天下之所伐。翼、轸，荆州之分也。5月戊子，太白入太微，又犯上将。占曰：天子自将，上将诛。6月丙辰，太白与岁星合于房。占曰：为兵饥。9月，太白犯南斗，占同元年。10月己亥，荧惑在东井，居五诸侯南，踟蹰留止，积30日。占曰：荧惑守井20日以上，大人忧；守五诸侯，诸侯有诛者。12月己未，太白入月，在斗。郭景纯曰：月属坎，阴府法象也。太白金行而来犯之，天意若曰刑理失中，自毁其法也。4年12月丁亥，月犯岁星在房。占曰：其国兵饥，民流亡。永昌元年3月，王敦率江、荆之众来攻京都，六军距战，败，PG 469，绩。于是杀护军将军周顗、尚书令刁协，骠骑将军刘隗出奔。4月，又杀湘州刺史谯王承、镇南将军甘卓。闰12月，元帝崩。间1年，敦亦枭夷，枉矢触翼之应也。10月，石他入豫州，略城父、迈二县民以北，刺史祖约遣军追之，为其所没，遂退守寿春。明帝太宁3年正月，荧惑逆行入太微。占曰：为兵丧，王者恶之。闰8月，帝崩。咸和2年，苏峻反，攻宫室，太后以忧逼崩，天子幽劫于石头，远近兵乱，至4年乃息。成帝咸和4年7月，有星孛于西北，23日灭。占曰：为兵乱。12月，郭默杀江州刺史刘胤，荆州刺史陶侃讨默，明年斩之。是时，石勒又始僭号。咸和6年正月丙辰，月入南斗。占曰：有兵。一曰：有大赦。是月，胡贼杀略娄、武进二县民，于是遣戍中洲。明年，胡贼又略南沙、海虞民。是年正月，大赦，伐淮南，讨襄阳，平之。咸和6年11月，荧惑守胃、昴。占曰：赵、魏有兵。8年7月，石勒死，石虎自立，多所残灭。是时虽勒、虎僭号，而其强弱常占于昴，不关太微紫宫也。咸和8年3月己巳，月入南斗，与6年占同。其年7月，石勒死，彭彪以谯，石生以长安，郭权以秦州，并归从。于是遣督护高球率众救彪，彪败球退。又石虎、石斌攻灭生、权。咸康元年正月，大赦。咸和8年7月，荧惑入昴。占曰：胡王死。石虎多所攻灭。8月，月犯昴。占曰：胡不安。9年6月，月又犯昴。是时石弘虽袭勒位，而石虎擅威暴横。10月，废弘自立，遂幽杀之。咸和9年3月己亥，荧惑入舆鬼，犯积尸。占曰：兵在西北，有没军死将。4月，镇西将军、雍州刺史郭权始以秦州归从，寻为石斌所灭，徙其众于青、徐。PG 470。晋成帝咸康元年2月己亥，太白犯昴。占曰：兵起，岁大旱。4月，石虎掠骑至历阳。朝廷虑其众也，加司徒王导大司马，治兵动众。又遣慈湖、牛渚、芜湖三戍。5月乃罢。是时胡贼又围襄阳，征西将军庾亮遣宁距退之。6月，旱。咸康元年8月戊戌，荧惑入东井。占曰：无兵兵起，有兵兵止。是年夏，发众列戍。加王导大司马，以备胡贼。咸康元年3月丙戌，月入昴。占曰：胡王死。11月，月犯昴。2年8月，月又犯昴。占同。咸和3年，石虎发众7万。4年2月，自袭段辽于蓟，辽奔败。又攻慕容皝于棘城，不克引退。皝追之，杀数百人。虎留其将麻秋屯令支，皝破秋，并虏辽杀之。咸康2年正月辛巳，彗星夕见西方，在奎。占曰：为兵丧。奎又为边兵。4年，石虎伐慕容皝不克，皝追击之，又破麻秋。时皝称藩，边兵之应也。咸康2年正月辛卯，月犯房南第二星。占曰：将相有忧。5年7月，丞相王导薨。8月，太尉郗鉴薨。6年正月，征西大将军庾亮薨。咸康2年9月庚寅，太白犯南斗，因昼见。占曰：斗为宰相，又扬州分，金犯之，死丧象。昼见为不臣，又为兵丧。3年，石虎僭称天王。4年，虎灭段辽而败于慕容皝。皝，国藩臣。5年，王导薨。咸康3年6月辛未，有流星大如二斗魁，色青，赤光耀地，出奎中，没娄北。案占为饥，五谷不藏。是月，大旱。咸康3年8月，荧惑入舆鬼，犯积尸。占曰：贵人忧。3年8月甲戌，月犯东井距星。占曰：国有忧，将死。3年9月戊子，月犯建星。占曰：易相。一曰：大将死。5年，丞相王导薨，庾冰代辅政。太尉郗鉴、征西大将军庾亮薨。咸康3年11月乙丑，太白犯岁星。占曰：为兵饥。4年2月，石虎破幽州，迁其人万余家。李寿杀李期。5年，胡众5 PG 471 万寇沔南，略7000余家而去。又骑2万围陷邾城，杀略5000余人。咸康4年4月己巳，太白昼见在柳。占曰：为兵，为不臣。7月乙巳，月掩太白。占曰：王者亡地，大兵起。明年，胡贼大寇沔南，陷邾城，豫州刺史毛宝、西阳太守樊峻，皆弃城投江死。于是内外戒严，左卫桓监、匡术等诸军至武昌，乃退。7年，慕容晃自称为燕王。咸康4年5月戊午，荧惑犯右执法。占曰：大臣死，执政者忧。9月，太白犯右执法。案占，五星灾同，金火尤甚。11月戊子，太白犯房上星。占曰：上相忧。5年7月己酉，月犯房上星，亦同占。是月庚申，丞相王导薨。咸康5年4月辛未，月犯岁星，在胃。占曰：国饥民流。乙未，月犯毕距星。占曰：兵起。是夜，月又犯岁星，在昴。及冬，有沔南、邾城之败，百姓流亡万余家。咸康6年2月庚午朔，流星大如斗，光耀地，出天市，西行入太微。占曰：大人当之。乙未，太白入月。占曰：人主死。4月甲午，月犯太白。占曰：人主恶之。8年6月，成帝崩。咸康6年3月甲寅，荧惑从行犯太微上将星。占曰：上将忧。4月丁丑，荧惑犯右执法。占曰：执法者忧。6月乙亥，月犯牵牛中央星。占曰：大将忧。是时，尚书令何充为执法，有谴欲避其咎，明年求为中书令。建元2年，庾冰薨，皆大将执政之应也。是岁正月，征西将军庾亮薨。3月，而荧惑犯上将。9月，石虎大将夔安死。庾冰后积年方薨。岂冰能修德，移祸于夔安乎？咸康6年4月丙午，太白犯毕距星。占曰：兵革起。一曰：女主忧。6月乙卯，太白犯轩辕大星。占曰：女主忧。7年3月，皇后杜氏崩。PG 472。咸康7年3月壬午，月犯房。占曰：将相忧。8年6月，荧惑犯房上第二星。占曰：次相忧。建元2年，车骑将军江州刺史庾冰薨。是时骠骑将军何充居内，冰为次相也。咸康7年4月己丑，太白入舆鬼。占曰：兵革起。5月，太白昼见，以晷度推之，非秦、魏，则楚也。占曰：为臣强，为有兵。8月辛丑，月犯舆鬼。占曰：人主忧。8年6月，成帝崩。咸康8年8月壬寅，月犯毕赤星。占曰：下犯上，兵革起。10月，月又掩毕赤星，占同。己酉，太白犯荧惑。占曰：大兵起。其后庾翼大发兵谋伐胡，专制上流，朝廷惮之。康帝建元元年正月壬午，太白入昴。占曰：赵地有兵。又曰：天下兵起。4月乙酉，太白昼见。8月丁未，太白犯岁星。占曰：有大兵。是年，石虎杀其太子邃及其妻子徒属200余人。又遣将刘宁寇没狄道，又使将张举将万余人屯蓟东，谋慕容晃。建元元年11月6日，彗星见亢，长7尺，尾白色。占曰：亢为朝廷，主兵丧。2年9月，康帝崩。建元元年，岁星犯天关。安西将军庾翼与兄冰书曰：岁星犯天关。占云：关梁当涩。比来江东无他故，江道亦不艰难，而石虎频年再闭关不通信使，此复是天公愦愦无皂白之征也。建元2年闰月乙酉，太白犯斗。占曰：为丧，天下受爵禄。9月，康帝崩，太子立，大赦赐爵也。晋穆帝永和元年正月丁丑，月入毕。占曰：兵大起。戊寅，月犯天关。占曰：有乱臣更天子之法。5月辛巳，太白昼见，在东井。占曰：为臣强，秦有兵。6月辛丑，入太微，犯屏西南。占曰：辅臣有免罢者。7、8月，月皆犯毕。占同正月。己未，月犯舆鬼。占曰：大臣有诛。9月庚戌，月又犯毕。是年初，庾翼在襄阳。7月，翼疾将终，PG 473。辄以子爰之为荆州刺史，代己任，爰之寻被废。明年，桓温又辄率众伐蜀，执李势，送至京都。蜀本秦地也。永和2年2月壬子，月犯房上星。4月丙戌，月又犯房上星。占同前。8月壬申，太白犯左执法。是岁，司徒蔡谟被废。永和3年正月壬午，月犯南斗第五星。占曰：将军死，近臣去。5月壬申，月犯南斗第四星，因入魁。占曰：有兵。一曰：有大赦。6月，月犯东井距星。占曰：将死，国有忧。戊戌，月犯五诸侯。占曰：诸侯有诛。9月庚寅，太白犯南斗第五星。占曰：为丧兵。4年7月丙申，太白犯左执法。甲寅，月犯房。丁巳，月入南斗，犯第二星。乙丑，太白犯左执法。占悉同上。10月甲戌，月犯亢。占曰：兵起，军将死。11月戊戌，犯上将星。3年6月，大赦。是月，陈逵征寿春，败而还。7月，氐蜀余寇反乱益土。9月，石虎伐凉州，不克。永和4年4月，太白入昴。5月，荧惑入娄，犯镇星。7月，太白犯轩辕。占在赵，及为兵丧，女主忧。其年8月，石虎太子宣杀弟韬，宣亦死。5年正月，石虎僭称皇帝，寻病死。是年，褚裒北伐丧众，又寻薨，太后素服。6年正月，朝会废乐。永和5年4月丁未，太白犯东井。占曰：秦有兵。9月戊戌，太白犯左角。占曰：为兵。10月，月犯昴。占曰：朝廷有忧，军将死。11月乙卯，彗星见于亢，芒西向，色白，长1丈。占曰：为兵丧。是年8月，褚裒北征兵败。10月，关中20余壁举兵归从，石遵攻没南阳。11月，冉闵杀石遵，又尽杀胡10余万人，于是中土大乱。12月，褚裒薨。8年，刘显、苻健、慕容俊并僭号。殷浩北伐败，见废。永和6年2月辛酉，月犯心大星。占曰：大人忧。心，豫 PG 474 州分也。丁丑，月犯房。占曰：将相忧。3月戊戌，荧惑犯岁星。占曰：为战。6月己丑，月犯昴。占同上。乙未，月犯五诸侯。占同3年。7月壬寅，月始出西方，犯左角。占曰：大将军死。一曰：天下有兵。丁未，月犯箕。占曰：军将死。丙寅，荧惑犯钺星。占曰：大臣有诛。8月辛卯，月犯左角。太白昼见，在南斗。月犯右执法。占并同上。7年2月，太白犯昴。占同上。乙卯，荧惑舆鬼，犯积尸。占曰：贵人忧。5月乙未，荧惑犯轩辕大星。占曰：女主忧。太白入毕口，犯左股。占曰：将相当之。6月乙亥，月犯箕。丙子，月犯斗。丁丑，荧惑入太微，犯右执法。8月庚午，太白犯轩辕。戊子，太白犯右执法。占悉同上。7年，刘显杀石祗及诸胡帅，中土大乱，戎、晋10万数，各还旧土，互相侵略及疾疫死亡，能达者十二三。是年，桓温辄以大众求浮江入淮北伐，朝廷震惧。8年，豫州刺史谢尚讨张遇，为苻雄所败。殷浩北伐败，被废。10年，桓温伐苻健，不克而还。永和8年3月戊戌，月犯轩辕大星。癸丑，月入南斗，犯第二星。5月，月犯心星。4月癸酉，月犯房。6月辛巳，日未入，有流星如三斗魁，从辰巳上东南行。晷度推之，在箕、斗之间，盖燕分也。案占为营首，营首之下，流血滂沱。7月壬子，岁星犯东井距星。占曰：“内乱兵起。”8月戊戌，荧惑入舆鬼。占曰：“忠臣戮死。”丙辰，太白入南斗，犯第四星。占曰：“将为乱。”一曰：“丞相免。”9年2月乙巳，入南斗，犯第三星。3月戊辰，月犯房。8月，岁星犯舆鬼东南星。占，东南星主兵，兵起。12月，月在东井，犯岁星。占曰：“秦饥民流。”是时帝主幼冲，母后称制，将相有隙，兵革连起。慕容俊僭称大燕，攻伐无已，故灾异数见，殷浩见废。PG 475页。永和10年正月乙卯，月食昴。占曰：“赵、魏有兵。”癸酉，填星掩钺星。占曰：“斧钺用。”2月甲申，月犯心大星。占曰：“王者恶之。”4月癸未，流星大如斗，色赤黄，出织女，没造父，有声如雷。占曰：“燕、齐有兵，民流。”戊午，月犯心大星。7月庚午，太白昼见。晷度推之，灾在秦、郑。9月辛酉，太白犯左执法。11月，月掩填星，在舆鬼。占曰：“秦有兵。”11年3月辛亥，月掩轩辕。占同上。4月庚寅，月犯牛宿南星。占曰：“国有忧。”8月己未，太白犯天江。占曰：“河津不通。”12年6月庚子，太白昼见，在东井。占如上。己未，月犯钺星。7月丁卯，太白犯填星，在柳。占曰：“周地有大兵。”8月癸酉，月掩建星。9月戊寅，荧惑入太微，犯西蕃上将星。11月丁丑，荧惑犯太微东蕃上相。10年4月，桓温伐苻健，破其峣柳众军。健壁长安，温退。12月，慕容恪攻齐。12年8月，桓温破姚襄于伊水，定周地。11月，齐城陷，执段龛，杀3000余人。永和末，鲜卑侵略河、冀。升平元年，慕容俊遂据临漳，尽有幽、并、青、冀之地。缘河诸将渐奔散，河津隔绝矣。3年，会稽王以郗昙、谢万败绩，求自贬三等。是时权在方伯，九服交兵，故谴象仍见。晋穆帝升平元年4月壬子，太白入舆鬼。丁亥，月掩东井南辕西头第二星。占曰：“秦地有兵。”一曰：“将死。”6月戊戌，太白昼见，在轸。占同上。轸，楚分也。壬子，月犯毕。占曰：“为边兵。”7月辛巳，荧惑犯天江。占曰：“河津不通。”11月，岁星犯房。壬午，月掩岁星，在房。占曰：“民饥。”一曰：“豫州有灾。”2年2月辛卯，填星犯轩辕大星。甲午，月犯东井。闰月乙亥，月犯岁星，在房。占悉同上。5月丁亥，彗出天船，在胃度中。彗为兵丧，除旧布新，出天 PG 476 船，外夷陵。一曰：为大水。6月辛酉，月犯房。8月戊巳，荧惑犯填星，在张。占曰：兵大起。张，三河分。十五月己未，太白犯哭星。12月，枉矢自东南流于西北，其长半天。3年正月壬辰，荧惑犯楗闭。案占，人主忧。3月乙酉，荧惑逆行犯金句钤。案占，王者恶之。月犯太白，在昴。占曰：人君死。一曰：赵地有兵，朝廷不安。6月，太白犯东井。7月乙酉，荧惑犯天江。丙戌，太白犯舆鬼。占悉同上。戊子，月犯牵牛中央大星。占曰：牵牛，天将也。犯中央星，大将军死。8月丁未，太白犯轩辕大星。甲子，月犯毕大星。占曰：为边兵。一曰：下犯上。庚午，太白犯填星，在太微中。占曰：王者恶之。2年5月，关中氐帅杀苻生立坚。12月，慕容俊入屯邺。8月，安西将军、豫州刺史谢奕薨。3年10月，诸葛攸舟军入河，败绩。豫州刺史谢万入颍，众溃而归，除名为民。11月，司徒会稽王以二镇败，求自贬三等。4年正月，慕容俊死，子暐代立。慕容恪杀其尚书令阳骛等。5月，天下大水。5年5月，穆帝崩。升平4年正月乙亥，月犯牵牛中央大星。占曰：大将死。6月辛亥，辰星犯轩辕。占曰：女主忧。己未，太白入太微右掖门，从端门出。占曰：贵夺势。一曰：有兵。又曰：出端门，臣不臣。8月戊申，太白犯氐。占曰：国有忧。丙辰，荧惑犯太微西蕃上将。9月壬午，太白入南斗口，犯第四星。占曰：为丧，有赦，天下受爵禄。10月庚戌，天狗见西南。占曰：有大兵流血。12月甲寅，荧惑犯房。丙寅，太白昼见。庚寅，月犯楗闭。占曰：人君恶之。5年正月乙巳，填星逆行犯太微。乙丑辰时，月在危宿奄太白。占曰：天下民靡散。3月丁未，月犯填星在轸。占曰：为 PG 477 大丧。5月壬寅，月犯太微。庚戌，月犯建星。占曰：大臣相谮。辛亥，月犯牵牛宿。占曰：国有忧。5年正月，北中郎将郗昙薨。5月，穆帝崩，哀帝立，大赦赐爵，褚后失势。7月，慕容恪攻冀州刺史吕护于野王，拔之，护奔荥阳。是时桓温以大众次宛，闻护败乃退。升平5年6月癸酉，月奄氐东北星。占曰：大将当之。9月乙酉，奄毕。占曰：有边兵。10月丁卯，荧惑犯岁星，在营室。占曰：大臣有匿谋。一曰：卫地有兵。丁未，月犯毕赤星。占曰：下犯上。又曰：有边兵。8月，范汪废。隆和元年，慕容暐遣傅末波寇河阴，陈祐危逼。晋哀帝兴宁元年8月，星孛大角亢，入天市。案占，为兵丧。3年正月，皇后王氏崩。2月，哀帝崩。3月，慕容恪攻洛阳，沈劲等战死。兴宁元年10月丙戌，月掩太白，在须女。占曰：天下民靡散。一曰：灾在扬州。3年，洛阳没。其后桓温倾扬州资实讨鲜卑，败绩，死亡太半，及征袁真，淮南残破。后氐及东胡侵逼，兵役无已。兴宁3年正月乙卯，月掩岁星，在参。参，益州分也。6月，镇西将军、益州刺史周抚薨。10月，梁州刺史司马勋入益州以叛，朱序率众助刺史周楚讨平之。兴宁3年7月庚戌，月犯南斗。占曰：女主忧。岁星犯舆鬼。占曰：人君忧。10月，太白昼见，在亢。占曰：亢为朝廷，有兵丧，为臣强。哀帝是年2月崩，其灾皆在海西也。明年5月，皇后庾氏崩。晋海西太和元年2月丙子，月掩荧惑，在参。占曰：为内乱。一曰：参，魏地。2年正月，太白入昴。5年，慕容暐为苻坚所灭，司、冀、幽、并四州并属氐。太和2年8月戊午，太白犯岁星，在太微。3年6月甲寅，太白掩荧惑，在太微端门中。6年，海西公废。PG 478。太和4年2月，客星见紫宫西垣，至7月乃灭。占曰：客星守紫宫，臣杀主。闰月乙亥，月晕轸，复有白晕贯月，北晕斗柄三星。占曰：王者恶之。6年，桓温废帝。太和4年10月壬申，有大流星西下，声如雷。案占，流星为贵使，星大者使大。明年，遣使免袁真为庶人。桓温征寿春，真病死，息瑾代立，求救于苻坚，温破氐军。6年，寿春城陷。声如雷，将士怒之象也。太和6年闰月，荧惑守太微端门。占曰：天子亡国。又曰：诸侯三公谋其上。一曰：有斩臣。辛卯，月犯心大星。占曰：王者恶之。11月，桓温废帝，并奏诛武陵王，简文不许，温乃徙之新安。PG 479。志第15。天文3。晋简文咸安元年12月辛卯，荧惑逆行入太微，2年3月犹不退。占曰：国不安，有忧。是时，帝有桓温之逼，恒怀忧惨。7月，帝崩。咸安2年正月己酉，岁星犯填星，在须女。占曰：为内乱。5月，岁星形色如太白。占曰：进退如度，奸邪息。变色乱行，主无福。岁星囚于仲夏，当细小而不明，此其失常也。又为臣强。6月，太白昼见在七星。乙酉，太白犯舆鬼。占曰：国有忧。7月，帝疾甚，诏桓温曰：少子可辅者辅之，如不可，君自取之。赖侍中王坦之毁手诏，改使如王导辅政故事。温闻之大怒，将诛坦之等，内乱之应也。是月，帝崩。咸安2年5月丁未，太白犯天关。占曰：兵起。6月，庾希入京城，11月，卢悚入宫，并诛灭。晋孝武宁康元年正月戊申，月掩心大星。案占，灾不在王者，则在豫州。一曰：主命恶之。3月丙午，月掩南斗第五星。占曰：大臣有忧，忧死亡。一曰：将军死。7月，桓温薨。宁康2年正月丁巳，有星孛于女、虚，经氐、亢、角、轸、翼、张。9月丁丑，有星孛于天市。9月丁丑，有星孛于天市。11月癸酉，太白奄荧惑，在营室。占曰：金火合为烁，此灾皆为兵丧。太元元年5，PG 480。月，氐贼苻坚伐凉州。7月，氐破凉州，虏张天锡。11月，桓冲发三州军军淮、泗，桓豁亦遣军备境上。宁康2年闰月己未，月奄牵牛南星。占曰：左将军死。3年5月，北中郎将王坦之薨。宁康3年6月辛卯，太白犯东井。占曰：秦地有兵。9月戊申，荧惑奄左执法。占曰：执法者死。太元元年，苻坚破凉州。10月，尚书令王彪之卒。晋孝武太元元年4月丙戌，荧惑犯南斗第三星。丙申，又奄第四星。占曰：兵大起，中国饥。一曰：有赦。8月癸酉，太白昼见在氐。氐，兖州分野。9月，荧惑犯哭泣星，遂入羽林。占曰：天子有哭泣事，中军兵起。11月己未，月奄左角。占曰：天子有兵。一曰：国有忧。3年6月，荧惑守羽林。占曰：禁兵大起。9月壬午，太白昼见在角，兖州分。元年5月，大赦。3年8月，氐贼韦钟入汉中东下，苻融寇樊、邓，慕容𬀩围襄阳，氐兖州刺史彭超围彭城。4年2月，襄阳城陷，贼获朱序。彭超舍彭城，获吉挹。彭超等聚广陵三河众5万。于是征虏谢石次涂中，右卫毛安之、游击河间王昙之等次堂邑，发丹阳民丁，使尹张涉屯卫京都。6月，兖州刺史谢玄讨贼，大破之，余烬皆走。是时中外连兵，比年荒俭。是年，又发扬州万人戍夏口。太元4年11月丁巳，太白犯哭星。占曰：天子有哭泣事。5年7月丙子，辰星犯轩辕。占曰：女主当之。9月癸未，皇后王氏崩。太元6年10月乙卯，有奔星东南经翼轸，声如雷。星说曰：光迹相连曰流，绝迹而去曰奔。案占，楚地有兵。一曰：军破民流。12月，氐荆州刺史梁成、襄阳太守阎震率众伐竟陵，桓石虔击大破之，生擒震，斩首7000，获生万人。PG 481。声如雷，将帅怒之象也。7年9月，朱绰击襄阳，拔将600余家而还。太元7年11月，太白昼见，在斗。占曰：吴有兵丧。8年4月甲子，太白又昼见，在参。占曰：魏有兵丧。是月，桓冲征沔汉，杨亮伐蜀，并拔城略地。8月，苻坚自将号100万。9月，攻没寿阳。10月，刘牢之破坚将梁成斩之，杀获万余人。谢玄等又破坚于淝水，斩其弟融，坚大众奔溃。9年6月，皇太后褚氏崩。8月，谢玄出屯彭城，经略中州。10年8月，苻坚为其将姚苌所杀。太元10年12月己丑，太白犯岁星。占曰：为兵饥。是时河朔未一，兵连在外。冬，大饥。太元11年3月戊申，太白昼见，在东井。占曰：秦有兵，臣强。6月甲午，岁星昼见，在胃。占曰：鲁有兵，臣强。12年，慕容垂寇东阿，翟辽寇河上，姚苌假号安定，苻登自立陇上，吕光窃据凉土。太元11年3月，客星在南斗，至6月乃没。占曰：有兵。一曰：有赦。是后司、雍、兖、冀常有兵役。12年正月，大赦。8月，又赦。太元12年2月戊寅，荧惑入月。占曰：“有乱臣死，相若有戮者。”一曰：“女亲为败，天下乱。”是时琅邪王辅政，王妃从兄国宝以姻昵受宠。又陈郡人袁悦昧私苟进，交遘主相，扇扬朋党。13年，帝杀悦。于是主相有隙，乱阶兴矣。太元12年10月庚午，太白昼见，在斗。13年闰月戊辰，天狗东北下有声。12月戊子，辰星入月，在危。占曰：“贼臣欲杀主，不出3年，必有内恶。”是月，荧惑在角亢，形色猛盛。占曰：“荧惑失其常，吏且弃其法，诸侯乱其政。”自是后慕容垂、翟辽、姚苌、苻登、慕容永并阻兵争强。14年正月，彭城妖贼又称号于皇丘，刘牢之破灭之。3月，张道破合乡，Pg 482，围泰山，向钦之击走之。是年，翟辽又攻没荥阳，侵略陈、项。于时政事多弊，治道陵迟矣。太元14年12月，荧惑入羽林。乙未，月犯岁星。占并同上。15年，翟辽陆掠司、兖，众军累讨弗克。鲜卑又跨略并、冀。7月，旱。8月，诸郡大水，兖州又蝗。太元15年7月壬申，有星孛于北河戒，经太微、三台、文昌，入北斗，长10余丈。8月戊戌，入紫微，乃灭。占曰：“北河戒，一名胡门。胡门有兵丧。扫太微，入紫微，王者当之。三台为三公，文昌为将相，将相三公有灾。入北斗，强国发兵，诸侯争权，大夫忧。”11月，太白入羽林。占曰：“天子为军自守，有反臣。”21年9月，孝武帝崩。隆安元年，王恭、殷仲堪、桓玄等并发兵表诛王国宝，朝廷从而杀之，并斩其从弟绪。司马道子由是失势，祸乱成矣。太元16年11月癸巳，月掩心前星。占曰：“太子忧。”是时太子常有笃疾。太元17年9月丁丑，岁星、荧惑、填星同在亢、氐。占曰：“三星合，是谓惊位绝行，内外有兵丧与饥，改立王公。”太元18年正月乙酉，荧惑入月。占曰：“忧在宫中，非贼乃盗也。”一曰：“有乱臣，若有戮者。”21年9月，帝暴崩内殿，兆庶宣言夫人张氏潜行大逆。于时朝政暗缓，不加显戮，但默责而已。又王国宝邪狡，卒伏其辜。太元18年2月，有客星在尾中，至9月乃灭。占曰：“燕有兵丧。”19年4月己巳，月掩岁星，在尾。占曰：“为饥，燕国亡。”20年，慕容垂遣息宝伐什圭，为圭所破，死者数万人。21年，垂死，国遂衰亡。太元19年10月癸丑，太白犯岁星，在斗。占曰：“为饥，为内兵。斗，吴、越分。”至隆安元年，王恭等举兵显王国宝 Pg 483 之罪，朝廷赦之。是后连岁水旱民饥。太元20年6月，荧惑入天囷。占曰：“天下饥。”7月丁亥，太白入太微。占曰：“太白入太微，国有忧。昼见，为兵丧。”9月，有蓬星如粉絮，东南行，历女虚至哭星。占曰：“蓬星见，不出3年，必有乱臣戮死于市。”12月己巳，月犯楗闭及东西咸。占曰：“楗闭司心腹喉舌，东西咸主阴谋。”是时王国宝交构朝政。21年9月，帝崩。隆安元年，王恭等举兵，而朝廷戮王国宝、王绪。又连岁水旱，兼三方动众，民饥。太元21年3月，太白连昼见，在羽林。占曰：有强臣，有兵丧，中军兵起。4月壬午，太白入天囤。占曰：为饥。6月，岁星犯哭星。占曰：有哭泣事。是年9月，孝武帝崩。隆安元年，王恭举兵胁朝廷，于是中外戒严，戮王国宝以谢之。晋安帝隆安元年正月癸亥，荧惑犯哭星。占曰：有哭泣事。2月，岁星、荧惑皆入羽林。占曰：军兵起。4月丁丑，太白昼见，在东井。秦有兵丧。是月，王恭举兵，内外戒严，寻杀王国宝等。6月，羌贼攻洛阳，郗恢遣兵救之。姚苌死，子略代立。什圭自号于中山。隆安元年6月庚午，月掩太白，在太微端门外。占曰：国受兵。乙酉，月掩岁星，在东壁。占曰：为饥，卫地有兵。8月，荧惑守井钺。占曰：大臣有诛。2年6月戊辰，摄提移度失常，岁星昼见在胃。胃，兖州分。是年6月，郗恢遣邓启方等以万人残虏于滑台。滑台，卫地也。启方等败而还。9月，王恭、庾楷、殷仲堪、桓玄等并举兵表诛王愉、司马尚之兄弟。于是内外戒严，大发民众。仲堪军至寻阳，禽江州刺史王愉。楷将段方攻尚之于杨湖，为所败，方死。王恭司马刘牢之反恭，恭败。桓玄至白石，Pg 484，亦奔退。仲堪还江陵。3年冬，荆州刺史殷仲堪为桓玄所杀。隆安2年闰月，太白昼见，在羽林。丁丑，月犯东上相。3年5月辛酉，月又掩东上相。辛未，辰星犯轩辕星。占悉同上。是年正月，杨佺期破郗恢，夺其任，殷仲堪又杀之。6月，鲜卑攻没青州。10月，羌贼攻没洛阳。桓玄破荆、雍，杀殷仲堪、杨佺期。孙恩聚众攻没会稽，杀内史王凝之，刘牢之东讨，走之。4年7月，太皇太后李氏崩。隆安4年正月乙亥，月犯填星，在牵牛。占曰：吴、越有兵丧，女主忧。2月己丑，有星孛于奎，长3丈，上至阁道、紫宫西蕃，入斗魁，至三台、太微、帝座、端门。占曰：彗拂天子廷阁，易主之象。经三台，入北斗，占同上条。6月己未，月又犯填星，在牵牛。辛酉，又犯哭星。10月，掩岁星，在北河。占曰：为饥。12月戊寅，有星孛于贯索、天市、天津。占曰：贵臣狱死，内外有兵丧。天津为贼断，王道天下不通。12月，太白在斗昼见，至5年正月乙卯。案占，灾在吴、越。3月甲寅，流星赤色众多，西行经牵牛、虚、危、天津、阁道，贯太微、紫宫。占曰：星者庶民，类众多西流之象。径行天子庭，主弱臣强，诸侯兵不制。7月癸亥，大角星散摇五色。占曰：王者流散。丁卯，月犯天关。占曰：王者忧。9月庚子，荧惑犯少微，又守之。占曰：处士诛。10月戊子，月犯东蕃次相。4年5月，孙恩复破会稽，杀内史谢琰，遣高雅之等讨之。7月，太皇太后李氏崩。10月，妖贼大破高雅之于余姚，死者十七八。5年2月，孙恩攻句章，高祖拒之。5月，吴郡内史袁山松出战，为所杀，死者数千人。6月，孙恩至京口，高祖击破之。恩军蒲洲，于是内外戒严，营阵屯守，栅断淮口。恩遣别将攻广陵，杀3000余人。恩遁据郁洲。是月，高祖又追破之。9月，桓玄表至，逆旨陵上。10，PG 485，月，司马元显大治水军，将以伐玄。元兴元年正月，桓玄东下。是月，孙恩在临海，人众饿死散亡，恩亦投水死。卢循自称征虏将军，领其余众，略有永嘉、晋安之地。2月，帝戎服遣西军。丁卯，桓玄至姑孰，破历阳，司马尚之见杀，刘牢之降于玄。3月，玄克京都，杀司马元显，放太傅道子。7月，大饥，人相食。浙江东饿死流亡十六七，吴郡、吴兴户口减半，又流奔而西者万计。10月，桓玄遣将击刘轨，破走奔青州。4年，玄遂篡位，迁帝浔阳。晋安帝元兴元年3月戊子，太白犯五诸侯，因昼见。4月辛丑，月掩辰星。7月戊寅，荧惑在东井，荧惑犯舆鬼、积尸。占并同上。8月庚子，太白犯岁星，在上将东南。占曰：楚兵饥。一曰：灾在上将。丙寅，太白掩右执法。9月癸未，太白犯进贤。占曰：贤者诛。10月，客星色白如粉絮，在太微西，至12月，入太微。占曰：兵入天子庭。2年2月，岁星犯西上将。6月甲辰，掩斗第四星。占曰：大臣诛，不出3年。8月癸丑，太白犯房北第二星。9月己丑，岁星犯进贤，荧惑犯西上将。10月甲戌，太白犯泣星。11月丁丑，荧惑犯填星。辛巳，月犯荧惑。12月乙巳，月掩轩辕第二星。占悉同上。元年冬，索头破羌军。2年12月，桓玄篡位，放迁帝后于浔阳，以永安何皇后为零陵君。3年2月，高祖尽诛桓氏。元兴3年正月戊戌，荧惑逆行犯太微西上相。占曰：天子战于野，上相死。2月甲辰，月掩岁星于左角。占曰：天下兵起。丙辰，荧惑逆行在左执法西北。占曰：执法者忧。4月甲午，月掩轩辕第二星，填星入羽林。12月，荧惑、太白皆犯羽林。占同上。是年2月丙辰，高祖杀桓修等。3月己未，破走桓玄，遣军西讨。辛巳，诛左仆射王愉及子荆州刺史绥。PG 486。桓玄劫帝如江陵。5月，玄下至峥嵘洲，义军破灭之。桓振又攻没江陵，幽劫天子。明年正月，众军攻之，振走，乘舆乃旋。7月，永安何皇后崩。3月，桓振又袭江陵，荆州刺史司马休之败走。是月，刘怀肃击振灭之。其年2月，巴西人谯纵杀益州刺史毛璩及璩弟西夷校尉瑾，跨有西土，自号蜀王。晋安帝义熙元年3月壬辰，月掩左执法。占同上。丁酉，月掩心前星。占曰：豫州有灾。太白犯东井。占曰：秦有兵。4月己卯，月犯填星，在东壁。占曰：其地亡国。一曰：贵人死。7月庚辰，太白比昼见，在翼、轸。占曰：为臣强，荆州有兵丧。己未，月掩填星，在东壁。占曰：其国以伐亡。一曰：民流。8月丁巳，月犯斗第一星。占曰：天下有兵。一曰：大臣忧。案江左来，南斗有灾，则吴越会稽、丹阳、豫章、庐江各随其星应之。淮南失土，殆不占耳。史阙其说，故不列焉。9月戊子，荧惑犯少微。占曰：处士诛。庚寅，荧惑犯右执法。癸卯，荧惑犯左执法。占并同上。10月丁巳，月掩填星营室，占同7月。11月丙戌，太白掩钩钤。占曰：喉舌臣忧。12月己卯，岁星犯天江。占曰：有兵乱，河津不通。是年6月，索头寇沛土，使伪豫州刺史索度真戍相县，太傅长沙景王讨破走之。11月，荆州刺史魏咏之薨。2年2月，司马国璠等攻没弋阳。4月，羌伐仇池，仇池公杨盛击走之。9月，益州刺史司马荣期为其参军杨承祖所害，时文处茂讨蜀屡有功，会荣期死，乃退。3年12月，司徒扬州刺史王谧薨。4年正月，太保武陵王遵薨。3月，左仆射孔安国卒。5年，高祖讨鲜卑，并定旧兖之地。义熙2年2月己丑，月犯心后星。占曰：豫州有灾。4月癸丑，月犯太微西将。己未，月犯房南第二星。乙丑，岁星犯天江，占悉同上。5月癸未，月犯左角。占曰：左将军PG487死，天下有兵。壬寅，荧惑犯氐。占曰：氐为宿宫，人主忧。6月庚午，荧惑犯房北第二星。8月癸亥，荧惑犯斗第五星。丁巳，犯建星。9月壬午，荧惑犯哭星，又犯泣星，占悉同上。12月丙午，月掩太白，在危。占曰：齐亡国。一曰：强国君死。丁未，荧惑、太白皆入羽林。是年2月甲戌，司马国璠等攻没弋阳。3年正月，鲜卑寇北徐州，至下邳。8月，遣刘敬宣伐蜀。12月，司徒王谧薨。4年正月，武陵王遵薨。5年，鲜卑复寇淮北。4月，高祖大军讨之。6月，大战临朐城，进围广固。10月，什圭为其子伪清河公所杀。6年2月，拔广固，擒慕容超，坑斩其众3000余人。义熙3年正月丙子，太白昼见，在奎。2月庚寅，月掩心后星，占悉同上。癸亥，荧惑、填星、太白、辰星聚于奎、娄，从填星也。其说见上9年。5月己丑，太白昼见，在参。占曰：益州有兵丧，臣强。6月辛卯，荧惑犯辰星，在翼。占曰：天下兵起。8月己卯，太白掩荧惑，又犯执法。占曰：掩荧惑，有大兵。辛卯，荧惑犯左执法。9月壬子，荧惑犯进贤。是年正月丁巳，鲜卑寇北徐，至下邳。8月，刘敬宣伐蜀，不克而旋。4年3月，左仆射孔安国卒。7月，司马国璠等攻没邹山，鲁郡太守徐邕破走之。姚略遣众征佛佛，大为所破。5年，高祖讨鲜卑。6年3月，妖贼徐道覆杀镇南将军、江州刺史何无忌于豫章。4月，妖贼卢循寇湘中巴陵。5月丙子，循、道覆败抚军将军、豫州刺史刘毅于桑落洲，毅仅以身免。丁丑，循等至蔡洲，遣别将焚京口。庚辰，贼攻焚查浦，查浦戍将距战不利，高祖遣军渡淮击，大破之。司马国璠寇砀山，竺夔讨破之。7月，妖贼南走据寻阳，高祖遣刘钟等追之。8月，孙季高乘海伐广州。桓谦以蜀众聚枝江，卢循将荀林略华容，相去100里。临川烈武王讨谦之，又讨林，林退走。鄱阳太 PG 488 守虞丘进破贼别帅于上饶。9月，烈武王使刘遵击荀林于巴陵，斩之。桓道儿率蔡猛向大薄，又遣刘基讨之，斩猛。10月，高祖以舟师南征。是时徐道覆率2万余人攻荆州，烈武王距之。战于江津，大破之，枭殄其十八九。道覆弃战船走。11月，刘钟破贼军于南陵。癸丑，益州刺史鲍陋卒于白帝，谯道福攻没其众。庚戌，孙季高袭广州，克之。12月，高祖在大雷，与贼交战，大破之。贼走左里，进击，又破，死者十八九。贼还广州，刘藩等追之。7年2月，藩拔始兴城，斩徐道覆。卢循还番禺，攻围孙季高，不能克。走交州，交州刺史杜慧度斩之。4月，到彦之攻谯道福于白帝，拔之。义熙4年正月庚子，荧惑犯天江。占同上。5月丁未，月掩斗第二星。占同上。壬子，填星犯天廪。占曰：天下饥，仓粟少。6月己丑，太白犯太微西上将。己卯，又犯左执法。10月戊子，荧惑入羽林。占悉同上。5年，高祖讨鲜卑。6年，左仆射孟昶仰药卒。是后南北军旅，运转不息。义熙5年2月甲子，月犯昴。占曰：胡不安，天子破匈奴。4月甲戌，荧惑犯辰星，在东井。占同3年。5月戊戌，岁星入羽林。占同上。9月壬寅，月犯昴。占同2月。10月，荧惑犯氐。占同2年。闰月丁酉，月犯昴。占同2月。辛亥，荧惑犯钩钤。占同元年。12月辛丑，太白犯岁星，在奎。占曰：大兵起，鲁有兵。己酉，月掩心大星。占曰：王者恶之。是年4月，高祖讨鲜卑。什圭为其子所杀。11月，西虏攻安定，姚略自以大众救之。6年2月，鲜卑灭。皆胡不安之应也。是时鲜卑跨鲁地，又鲁有兵之应也。5月，卢循逼郊甸，宫卫被甲。义熙6年3月丁卯，月掩房南第二星。占曰：灾在次相。己巳，又掩斗第五星。占曰：斗主兵，兵起。一曰：将军 PG 489 死。太白犯五诸侯。占曰：诸侯有诛。5月甲子，月掩斗第五星。占同3月。己亥，月掩昴。占曰：国有忧。一曰：有白衣之会。6月己丑，月犯房南第二星。甲午，太白昼见。占并同上。7月己亥，月犯舆鬼。占曰：国有忧。一曰：秦有兵。8月壬午，太白犯轩辕大星。甲申，月犯心前星。灾在豫州。丙戌，月犯斗第五星。占悉同上5月。丁亥，月掩牛宿南星。占曰：天下有大诛。乙未，太白犯少微。丙午，太白在少微而昼见。9月甲寅，太白犯左执法。丁丑，填星犯毕。占曰：有边兵。是年3月，始兴太守徐道覆反，江州刺史何无忌讨之，大败于豫章，无忌死之。4月，卢循寇湘中，没巴陵。5月，循等大破豫州刺史刘毅，毅仅以身免，循率众逼京畿。是月，左仆射孟昶惧王威不振，仰药自杀。7年2月，刘藩枭徐道覆首，杜慧度斩卢循，并传首京都。8年6月，临川烈武王道规薨，时为豫州。8月，皇后王氏崩。9月，兖州刺史刘藩、尚书仆射谢混伏诛。高祖西讨刘毅，斩之。12月，遣益州刺史朱龄石伐蜀。9年，诸葛长民伏诛。林邑王范胡达将万余人寇九真，九真太守杜慧期拒破之。7月，朱龄石灭蜀。义熙7年4月辛丑，荧惑入舆鬼。占曰：秦有兵。一曰：雍州有灾。6月，太白昼见在翼，占同元年。己亥，填星犯天关。占曰：臣谋主。庚子，月犯岁星，在毕。占曰：有边兵，且饥。7月丁卯，岁星在参。占曰：岁、填合为内乱。一曰：益州战不胜，亡地。五虹见东方。占曰：天子黜，圣人出。8月乙未，月犯岁星，在参。占曰：益州兵饥。太白犯房南第二星。11月丙午，太白犯哭泣星。占悉同上。7月，朱龄石克蜀，蜀民寻又反，又讨灭之。8年，诛刘藩、谢混，灭刘毅。皇后王氏崩。9年，诛诸葛长民。11年，讨荆州刺史司马休之、雍州刺史鲁宗之，破之PG 490。也。义熙8年正月庚戌，月犯岁星，在毕，占同上。7月癸亥，月掩房北第二星，占同上。甲申，太白犯填星，在东井。占曰：秦有大兵。己未，月犯井钺。8月戊申，月犯泣星。10月辛亥，月掩天关。占曰：有兵。10月丁丑，填星犯东井。占曰：大人忧。12月癸卯，填星犯井钺。是年8月，皇后王氏崩。9月，诛刘藩、谢混，灭刘毅。9年3月，诛诸葛长民。西虏攻羌安定戍，克之。12月，朱龄石伐蜀。9年7月，朱龄石灭蜀。义熙9年2月丙午，荧惑、填星皆犯东井。占曰：秦有兵。壬辰，岁星、荧惑、填星、太白聚于东井，从岁星也。荧惑入舆鬼，太白犯南河。初，义熙3年，四星聚奎。奎、娄，徐州分。是时慕容超僭号于齐，侵略徐、兖，连岁寇抄，至于淮、泗。姚兴、谯纵僭伪秦、蜀。卢循、木末，南北交侵。5年，高祖北殄鲜卑，是四星聚奎之应也。9年，又聚东井。东井，秦分。13年，高祖定关中，又其应也。而纵、循群凶之徒，皆已剪灭，于是天人归望，建国旧徐。元熙2年，受终纳禅，皆其征也。星传曰：四星若合，是谓太阳，其国兵丧并起，君子忧，小人流。五星若合，是谓易行。有德受庆，改立王者，奄有四方；无德受罚，离其国家，灭其宗庙。今按遗文所存，五星聚者有三：周汉以王，齐以霸。周将伐殷，五星聚房；齐桓将霸，五星聚箕；汉高入秦，五星聚东井。齐则永终侯伯，卒无更纪之事。是则五星聚有不易行者矣。四星聚者有九：汉光武、晋元帝并中兴，而魏、宋并更纪。是则四星聚有以易行者矣。昔汉平帝元始4年，四星聚柳、张，各5日。柳、张，三河分。后有王莽、赤眉之乱，而光武兴复于洛。晋怀帝永嘉6年，四星聚牛、女，后有刘聪、石勒之乱，而元皇 PG 491 兴复扬土。汉献帝初平元年，四星聚心，又聚箕、尾。心，豫州分。后有董卓、李傕暴乱，黄巾、黑山炽扰，而魏武迎帝都许，遂以兖、豫定，是其应也。一曰：“心为天王，大兵升殿，天下大乱之兆也。”韩馥以为尾、箕燕兴之祥，故奉幽州牧刘虞。虞既距之，又寻灭亡，固已非矣。尾为燕，又为吴，此非公孙度，则孙权也。度偏据僻陋，然亦郊祀备物，皆为改汉矣。建安22年，四星又聚。25年而魏文受禅，此为四星三聚而易行矣。蜀臣亦引后聚为刘备之应。案太元19年、义熙3年9月，四星各一聚，而宋有天下，与魏同也。鱼豢云：“五星聚冀方，而魏有天下。”荧惑入舆鬼。占曰：“兵丧。”太白犯南河。占曰：“兵起。”后皆有应。5月壬辰，太白犯右执法，昼见。占同上。7月庚午，月掩钩钤。占曰：“喉舌臣忧。”9月庚午，岁星犯轩辕大星。己丑，月犯左角。10年正月丁卯，月犯毕。占曰：“将相有以家坐罪者。”2月己酉，月犯房北星。5月壬寅，月犯牵牛南星。乙丑，岁星犯轩辕大星。占悉同上。6月丙申，月掩氐。占曰：“将死之，国有诛者。”7月庚辰，月犯天关。占曰：“兵起。”荧惑犯井钺，填星犯舆鬼，遂守之。占曰：“大人忧，宗庙改。”8月丁酉，月掩牵牛南星。占同上。9月，填星犯舆鬼。占曰：“人主忧。”丁巳，太白入羽林。12月己酉，月犯西咸。占曰：“有阴谋。”11年3月丁巳，月入毕。占曰：“天下兵起。”一曰：“有边兵。”己卯，填星入舆鬼。闰月丙午，填星又入舆鬼。占曰：“为旱，为疫，为乱臣。”5月甲申，彗星出天市，扫帝座，在房、心。房、心，宋之分野。案占，得彗柄者兴，除旧布新，宋兴之象。癸卯，荧惑从行入太微。甲辰，犯右执法。6月己未，太白犯东井。占曰：“秦有兵。”戊寅，犯舆鬼。占曰：“国有忧。”7月辛丑，PG 492，月犯翼。占同上。8月壬子，月犯氐。占同上。庚申，太白从行从右掖门入太微。丁卯，掩左执法。11月癸亥，月入毕。占同上。乙未，月入舆鬼而晕。占曰：“主忧，财宝出。”一曰：“晕，有赦。”12年5月甲申，月犯岁星，在左角。占曰：“为饥。”留房、心之间，宋之分野，与武王伐纣同，得岁者王。于时晋始封高祖为宋公。6月壬子，太白从行入太微右掖门。己巳，月犯毕。占同上。7月，月犯牛宿。占曰：“天下有大诛。”10月丙戌，月入毕。占同上。13年5月丙子，月犯轩辕。丁亥，犯牵牛。癸巳，荧惑犯右执法。8月己酉，月犯牵牛。丁卯，月犯太微。占曰：“人君忧。”9月壬辰，荧惑犯轩辕。10月戊申，月犯毕，占悉同上。月犯箕，占曰：“国有忧。”甲寅，月犯毕，占同上。乙卯，填星犯太微，留积70余日，占曰：“亡君之戒。”壬戌，月犯太微，占同上。11月，月于太微，奄填星，占曰：“王者恶之。”14年3月癸丑，太白犯五诸侯，占同上。4月壬申，月犯填星于张，占曰：“天下有大丧。”5月庚子，月犯太微，占同上。壬子，有星孛于北斗魁中，占曰：“有圣人受命。”7月甲辰，荧惑犯舆鬼，占曰：“秦有兵。”丁巳，月犯东井，占曰：“军将死。”癸亥，彗星出太微西，柄起上相星下，芒渐长至10余丈，进归北斗紫微中台，占曰：“彗出太微，社稷亡，天下易王。入北斗紫微，帝宫空。”一曰：“天下得圣主。”8月甲子，太白犯轩辕。癸酉，填星入太微，犯右执法，因留太微中，积200余日乃去，占曰：“填星守太微，亡君之戒，有徙王。”9月乙未，太白入太微，犯左执法。丁巳，月入太微，占曰：“大人忧。”10月癸巳，荧惑入太微，犯西蕃上将，PG 493，仍从行至左掖门内，留20日乃逆行。至恭帝元熙元年3月5日，出西蕃上将西3尺许，又从还入太微。时填星在太微，荧惑绕填星成钩己。其年4月27日丙戌，从端门出，占曰：“荧惑与填星钩己，天下更纪。”甲申，月入太微，占同上。11年正月，高祖讨司马休之、鲁宗之等，溃奔长安。5月，林邑寇交州，交州刺史杜慧度距战于九真，大为所败。12年7月，高祖伐羌。10月，前驱定陕、洛。13年3月，索头大众缘河为寇，高祖讨之奔退，其别帅托跋嵩交战，又大破之，嵩众歼焉。进复攻关。8月，擒姚泓，司、兖、秦、雍悉平，索头凶惧。14年，高祖还彭城，受宋公。11月，左仆射前将军刘穆之卒。明年，西虏寇长安，雍州刺史朱龄石诸军陷没，官军舍而东。12月，安帝崩，母弟琅邪王践阼，是曰恭帝。晋恭帝元熙元年正月丙午，3月壬寅，月犯太微，占悉同上。乙卯，辰星犯轩辕。6月庚辰，太白犯太微。7月，月犯岁星。己卯，月犯太微，太白昼见，占悉同上。自义熙元年至是，太白经天者九，日食者四，皆从上始。革代更王，臣民失君之象也。是夜，太白犯哭星。12月丁巳，月、太白俱入羽林。2年2月庚午，填星犯太微，占悉同上。元年7月，高祖受宋王。2年6月，晋帝逊位，高祖入宫。PG 494。志第16。天文四。宋武帝永初元年10月辛丑，荧惑犯进贤，占曰：“进贤官诛。”11月乙卯，荧惑犯填星于角，占曰：“为丧，大人恶之。”一曰：“兵起。”12月庚子，月犯荧惑于亢，占曰：“为内乱。”一曰：“贵人忧。”角为天门，亢为朝廷。3年5月，宫车晏驾。7月，太傅长沙景王道怜薨。索头攻略青、司、兖三州，于是禁兵大出。是后司徒徐羡之、尚书令傅亮、领军谢晦等废少帝，内乱之应。永初元年12月甲辰，月犯南斗。占曰：大臣忧。3年7月，长沙王薨。索虏寇青、司二州，大军出救。永初2年6月甲申，太白昼见。占：为兵丧，为臣强。3年5月，宫车晏驾。寻遣兵出救青、司。其后徐羡之等秉权，臣强之应也。永初2年6月乙酉，荧惑犯氐。乙巳，犯房。占曰：氐为宿宫，房为明堂，人主有忧。房又为将相，将相有忧。氐、房又兖、豫分。3年5月，宫车晏驾。7月，长沙王薨，王领兖州也。景平元年，庐陵王义真废，王领豫州也。永初2年10月，太白犯填星于亢。亢，兖州分，又为郑。占曰：大星有大兵，金土合为内兵。3年，索头攻略青、冀、兖三州，禁兵大出，兖州失守，虎牢没。永初3年正月丁卯，月犯南斗。占同元年。一曰，女主 PG 495 当之。2月辛卯，有星孛于虚危，向河津，扫河鼓。占曰：为兵丧。5月，宫车晏驾。明年，遣军救青、司。2月，太后萧氏崩。永初3年2月壬辰，填星犯亢。占曰：诸侯有失国者，民多流亡。一曰，廷臣为乱。亢，兖州分，又为郑。其年，索头攻围司、兖，兖州刺史徐琰委守奔败，司州刺史毛德祖距守陷没，缘河吏民，多被侵略。永初3年3月壬戌，月犯南斗。占同正月。5月丙午，犯轩辕。占曰：女主当之。6月辛巳，月犯房。占曰：将相有忧，豫州有灾。癸巳，犯岁星于昴。占曰：赵、魏兵饥。其年，虏攻略青、兖、司三州。庐陵王义真废，王领豫州也。2月，太后萧氏崩。元嘉3年，司徒徐羡之等伏诛。永初3年9月癸卯，荧惑经太微，犯左执法。己未，犯右执法。占悉同上。10月癸酉，太白犯南斗。占曰：国有兵事，大臣有反者。辛巳，荧惑犯进贤。占曰：进贤官诛。明年，师出救青、司。景平2年，徐羡之等废帝徙王。元嘉3年，羡之及傅亮、谢晦悉诛。永初3年11月戊午，有星孛于室壁。占曰：为兵丧。明年，兵救青、司。2月，太后萧氏崩。营室，内宫象也。永初3年11月癸亥，月犯亢、氐。占曰：国有忧。12月戊戌，荧惑犯房。房为明堂，王者恶之。一曰，将相忧。景平2年，羡之等废帝，因害之。元嘉3年，羡之等伏诛。少帝景平元年正月乙卯，有星孛于东壁南，白色，长2丈余，拂天苑，20日灭。2月，太后萧氏崩。10月戊午，有星孛于氐北，尾长4丈，西北指，贯摄提，向大角，东行，日长6、7尺，10余日灭。明年5月，羡之等废帝。文帝元嘉元年10月，荧惑犯心。元嘉3年正月甲寅夜，天东南有黑气，广1丈，长10余丈。元嘉6年5月，太白昼见经天。元嘉7年3月，太白犯岁星于奎。6月，荧惑犯东井舆鬼。PG 496。入轩辕。月犯岁星。11月癸未，西南有气，上下赤，中央黑，广3尺，长30余丈，状如旌旗。12月丙戌，有流星头如瓮，尾长20余丈，大如数十斛船，赤色，有光照人面，从西行经魁北大星南过，至东壁止。其年，索虏寇青、司，杀刺史，掠居民。遣征南大将军檀道济讨伐，经岁乃归。元嘉8年4月辛未，太白昼见，在胃。5月，犯天关、东井。6月庚午，荧惑入东井。7月壬戌夜，白虹见东方。丁丑，太白犯上将。8月癸未，太白入太微右掖门内，犯左执法。乙未，荧惑犯积尸。9月丙寅，流星大如斗，赤色，发太微西蕃，北行，未至北斗没，余光长3丈许。10月丙辰，金土相犯，在须女。月掩天关、东井。12月，月犯房钩钤。10年，仇池氐寇汉中，梁州失戍。元嘉9年正月庚午，荧惑入舆鬼。3月，月犯轩辕。4月，犯左角，岁星入羽林。月犯房钩钤。己丑，太白入积尸。5月，犯轩辕，月掩南斗第六星。辛酉，荧惑入太微右掖门，犯右执法。7月丙午，月蚀左角。8月癸未，太白犯心前星。乙酉，犯心明堂星。元嘉10年10月，有流星大如瓮，尾长20余丈。元嘉11年2月庚子，月犯毕，入毕口而出，因晕昴、毕，西及五车，东及参。3月丙辰，太白昼见，在参。闰月戊寅，太白犯五诸侯。己丑，月入东井，犯太白。于时司徒彭城王义康专权。元嘉12年5月壬戌，月犯右执法。7月壬戌，荧惑犯积尸，掩上将。10月丙午，月犯右执法。12月甲申，太白犯羽林。17年，上将执法皆被诛。元嘉13年正月庚午，月犯荧惑。2月，月犯太微东蕃第一星。11月辛亥，岁星犯积尸。12月戊子，荧惑入羽林。后年，废大将军彭城王义康及其党与，凡所收掩，皆羽林兵出。Pg 497。元嘉14年正月，有星晡前昼见东北维，在井左右，黄赤色，大如橘。月犯东井。4月丁未，太白犯舆鬼。5月丙子，太白昼见，在太微。7月辛卯，岁星入轩辕。8月庚申，荧惑犯上将。9月丙戌，荧惑犯左执法。其后，皇后袁氏崩，丹阳尹刘湛诛，尚书仆射殷景仁薨。元嘉15年4月己卯，月犯氐。10月壬戌，流星大如鸭子，出文昌，入紫宫，声如雷。11月癸未，荧惑入羽林。丁未，月犯东井钺星。其后，诛丹阳尹刘湛等。元嘉16年2月，岁星逆行犯左执法。5月丁卯，太白昼见胃、昴间。月入羽林，太白犯毕，岁星犯左执法。7月，月会填星。8月，太白犯轩辕。明年，皇后袁氏崩。荧惑犯太微西上将，太白昼见，在翼。9月，荧惑同入太微相犯。太白犯左执法，荧惑犯右执法。10月，岁星、荧惑相犯，在亢。11月，荧惑犯房北第一星。明年，大将军义康出徙豫章，诛其党与。尚书仆射、扬州刺史殷景仁薨。元嘉19年9月，客星见北斗，渐为彗星，至天苑末灭。元嘉20年2月24日乙未，有流星大如桃，出天津，入紫宫。须臾，有细流星或五或三相续，又有一大流星从紫宫出，入北斗魁。须臾，又一大流星出贯索中，经天市垣。诸流星并向北行，至晓不可称数。流星占并云：“天子之使。”又曰：“庶民惟星。星流，民散之象。”至27年，索虏残破青、冀、徐、兖、南兖、豫六州，民死太半。元嘉22年2月，金、火、木合东井。4月，月犯心，太白入轩辕。7月，太白昼见。其冬，太子詹事范晔谋反伏诛。元嘉23年正月，金、火相烁。其月，索虏寇青州，驱略民户。元嘉24年正月，月犯心大星。天星并西流，多细，大不过如鸡子，尾有长短，当有数百，至旦日光定乃止，有入北斗 PG 498紫宫者。占：流星群趋所之者，兵聚其下，有大急。又占：众星并流，将军并举兵，随星所之，以应天气。又占：流星入紫宫，有丧，水旱不调。又占：流星入北斗，大臣有系者。又占：流星为民，大星大臣流，小星小民流。4月，太白昼见。8月，征北大将军衡阳王义季薨，豫章民胡诞世率其宗族破郡县，杀太守及县令。元嘉25年正月，火、水入羽林。月犯岁星，太白昼见经天。元嘉26年10月，彗星入太微。11月，白气贯北斗。27年夏，太白昼见经天。9月，太白犯岁星。10月，荧惑入太微。元嘉28年5月，彗星见卷舌，入太微，逼帝座，犯上相，拂屏，出端门，灭翼、轸。翼、轸，荆州分。太白昼见，犯哭星。30年，太子巫蛊咒诅事觉，遂杀害朝臣。孝建元年，荆、江二州反，皆夷灭。卷舌，咒诅之象，彗之所起，是其应也。元嘉29年正月，太白昼见经天。明年，东宫弑逆。孝武孝建元年2月，有流星大如月，西行。其年，豫州刺史鲁爽反诛。孝建元年9月壬寅，荧惑犯左执法。尚书左仆射建平王宏表解职，不许。孝建元年10月乙丑，荧惑犯进贤星。吏部尚书谢庄表解职，不许。孝建2年5月乙未，荧惑入南斗。10月甲辰，又入南斗。大明元年夏，京师疾疫。孝建3年4月戊戌，太白犯舆鬼。占曰：民多疾。明年夏，京邑疫疾。孝建3年8月甲午，太白入心。占曰：后9年，大饥至。大明8年，东土大饥，民死十二三。大明元年3月癸亥，太白在奎南，犯岁星。占曰：有灭诸侯。3年，司空竟陵王诞反诛。大明元年6月丙申，月在东壁，掩荧惑。占曰：将军有忧，期不出3年。至3年，PG 499 司空竟陵王诞反。大明2年3月辛未，荧惑入东井。4月己亥，荧惑在东井，犯北轩辕第二星。井，雍州分。其年4月，海陵王休茂为雍州刺史。5年，休茂反诛。大明2年7月己巳，月掩轩辕第二星。10月辛卯，月掩轩辕。11月丙戌，月又掩轩辕。轩辕，女主。时民间喧言人主帷薄不修。大明2年11月庚戌，荧惑犯房及钩钤。壬子，荧惑又犯钩钤。占曰：有兵。其年，索虏寇历下，遣羽林军讨破之。大明3年春正月夜，通天薄云，四方生赤气，长3、4尺，乍没乍见，寻皆消灭。占名隧星，一曰刀星，天下有兵，战斗流血。月入太微，犯次将。占曰：有反臣死，将诛。3月，月在房，犯钩钤，因蚀。占曰：人主恶之，将军死。3月，土守牵牛。占曰：大人忧疾，兵起，大赦，奸臣贼子谋欲杀主。4月，犯五诸侯。占曰：诸侯诛。金、水合西方。占曰：兵起。5月，岁星犯东井钺。占曰：斧钺用，大臣诛。6月，月入南斗。占曰：大臣大将军诛。南兖州刺史竟陵王诞寻据广陵反，遣车骑大将军沈庆之领羽林劲兵及豫州刺史宗悫、徐州刺史刘道隆众军攻战。及屠城，城内男女道俗，枭斩靡遗。将军宗越偏用虐刑，先刳肠决眼，或笞面鞭腹，苦酒灌创，然后方加以刀锯。大兵之应也。8月，月犯太白，太白犯房。占曰：人君有忧，天子恶之。荧惑守毕。占曰：万民饥，有大兵。9月，太白犯南斗。占曰：大臣有反者。9月，月在胃而蚀，既，又于昴犯荧惑。占曰：兵起，女主当之，人主恶之。一曰：女主忧，国王死，民饥。10月，太白犯哭星。占曰：人主有哭泣之声。自后六宫多丧，公主薨亡，天子举哀相系。岁大旱，民饥。大明4年正月，月掩氐。占曰：大将死。又犯房北第，PG 500，二星。占曰：有乱臣谋其主。2月，有赤气，长1尺余，在太白帝坐北。占曰：兵起，臣欲谋其君。5月，月入太微。占曰：有反臣，大臣死。6月，太白犯井钺。占曰：兵起，斧钺用，大臣诛。月犯心前星。占曰：有乱臣，太子恶之。月入南斗魁中。占曰：大人忧，女主恶之。7月，岁星犯积尸。占曰：大臣诛。12月，月犯心中央大星。占曰：大人忧。12月，通天有云，西及东北并生，合八所，并长4尺，乍没乍见，寻消尽。占曰：天下有兵。12月，月犯箕东北星，女主恶之。明年，雍州刺史海陵王休茂反。太白犯东井，雍州兵乱之应也。大明5年正月，岁星犯舆鬼积尸。占曰：大臣诛，主有忧，财宝散。月入南斗魁中。占曰：大人忧，天下有兵。火、土同在须女。占曰：女主恶之。3月，月掩轩辕。占曰：女主恶之。有流星数千万，或长或短，或大或小，并西行，至晓而止。占曰：人君恶之，民流亡。4月，太白犯东井北辕。占曰：大臣为乱，斧钺用。太白犯舆鬼。占曰：大臣诛，斧钺用，人主忧。6月，有流星白色，大如瓯，出王良，西南行，没天市中，尾长数十丈，没后余光良久。占曰：天下乱。8月，荧惑入东井。占曰：大臣当之。10月，岁星犯太微上将星。太白入亢，犯南第二星。占曰：上将有忧，辅臣有诛者，人君恶之。10月，太白入氐中，荧惑入井中。占曰：王者亡地，大赦，兵起，为饥。月入太微，掩西蕃上将，犯岁星。占曰：有反臣死。大星大如斗，出柳北行，尾10余丈，入紫宫没，尾后余光良久乃灭。占曰：天下凶，有兵丧，天下恶之。11月，月掩心前星，又犯大星。占曰：大人忧，兵起，大旱。12月，太白犯西建中央星。占曰：大臣相谮。月犯左角。占曰：天子恶之。后3。PG 501。年，孝武帝、文穆皇后相系崩，嗣主即位1年，诛灭宰辅将相，虐戮朝臣，祸及宗室，因自受害。大明6年正月，月在张，犯岁星。占曰：民饥流亡。月犯心后星。占曰：庶子恶之。2月，月掩左角。占曰：天子恶之。3月，荧惑入舆鬼。占曰：有兵，大臣诛，天下多疾疫。5月，月在张，又入太微，犯荧惑。占曰：国主不安，女主忧。火犯木在翼。占曰：为饥，为旱，近臣大臣谋主。有星前赤后白，大如瓯，尾长10余丈，出东壁北，西行没天市，啾啾有声。占曰：其下有兵，天下乱。月掩昴七星。占曰：贵臣诛，天子破匈奴，胡主死。岁星犯上将。占曰：辅臣诛，上将忧。6月，月入太微，犯右执法。占曰：人主不安，天下大惊，主不吉，执法诛。月犯心后星。占曰：庶子恶之。7月，月犯箕。占曰：女主恶之。8月，月入南斗魁中。占曰：大臣诛，斧钺用，吴越有忧。明年，扬、南徐州大旱，田谷不收，民流死亡。自后3年，帝后仍崩，宰辅及尚书令仆诛戮，索虏主死，新安王兄弟受害，司徒豫章王子尚薨，羽林兵入三吴讨叛逆。大明7年正月夜，通天薄云，四方合有八气，苍白色，长二三丈，乍见乍没，名刀星。占曰：天下有兵。3月，月犯心后星。占曰：庶子恶之。4月，火犯金，在娄。占曰：有丧，有兵，大战。6月，月犯箕。占曰：女主恶之。太白入东井。占曰：大臣当之。太白犯东井。占曰：大臣为乱，斧钺用。7月，荧惑入东井。占曰：兵起，大将当之。月入南斗魁，犯第二星。占曰：大人忧，吴郡当之。太白犯舆鬼。占曰：兵起，大将诛，人主忧，财帛出。8月，月入哭星中间。太白犯轩辕少微星。占曰：人主忧，哭泣之声，民饥流亡。太白入太微。占曰：近臣起兵，国不。PG 502。安。荧惑犯鬼，太白犯右执法。占曰：大臣诛。10月，金水相犯。占曰：天下饥。荧惑守轩辕第二星。占曰：宫中忧，有哀。11月，岁星入氐。占曰：诸侯人君有入宫者。12月，月犯五车。占曰：天库兵动。后2年，帝后崩。大臣将相诛灭，皇子被害，皇太后崩，四方兵起，分遗诸军推锋外讨。大明8年正月，月掩舆鬼。占曰：大臣诛。月入南斗魁中，掩第二星。占曰：大人忧，女主恶之。2月，月犯南斗第四星，入魁中。占曰：大人有忧，女主当之。豫章受灾。4月，月入南斗魁中，犯第三星。占曰：大人有忧，女主恶之。丹阳当之。太白入东井，入太微，犯执法。占曰：执法诛，近臣起兵，国不安。6月，岁星犯氐。占曰：岁大饥。有流星大如5斗瓯，赤色有光，照见人面，尾长1丈余，从参北东行，直下经东井，过南河，没。占曰：民饥，5月有兵。7月，岁星入氐。10月，太白守房。占曰：有兵，大丧。月掩食房。占曰：有丧，大饥。此后国仍有大丧，丹阳尹颜师伯、豫章王子尚死。明年，昭太后崩。四方贼起，王师水陆征伐，义兴晋陵县大战，杀伤千计。前废帝永光元年正月丁酉，太白掩牵牛。牵牛，越分。其月庚申，月在虚宿，犯太白。虚，齐地。2月甲申，月入南斗。南斗，扬州分野，又为贵臣。3月庚子，月入舆鬼，犯积尸。舆鬼，主斩戮。6月庚午，荧惑入东井。东井，雍州分。其月壬午，有大流星，前赤后白，入紫宫。景和元年9月丁酉，荧惑入轩辕，在女主大星北。10月，荧惑入太微，犯西上将。11月丁未，太白犯哭星。其月乙卯，月犯心，心为天王。其年，太宰江夏王义恭、尚书令柳元景、尚书仆射颜师伯等并诛。太尉沈庆之薨。庐陵王敬先、南平王敬猷、南安侯敬渊并赐死。PG 503。废帝殒。明年，会稽太守寻阳王子房、广州刺史袁昙远、雍州刺史袁顗、青州刺史沈文秀并反。昭太后崩。明帝泰始元年12月己巳，太白入羽林。占曰：羽林兵动。乙亥，白气入紫宫。占曰：有丧事。明年，羽林兵出讨。昭太后崩。泰始2年正月甲午，荧惑逆行在屏西南。占曰：有兵在中。其月丙申，月晕五车，通毕、昴。占曰：女主恶之。其月庚子，月犯舆鬼。占曰：将军死。其月甲寅，流星从五车出，至紫宫西蕃没。占曰：有兵。其月丙辰，黑气贯宿。占曰：王侯有归骨者。3月乙未，有流星大小西行，不可称数，至晓乃息。占曰：民流之象。4月壬午，荧惑入太微，犯右执法。月在丙子，岁星昼见南斗度中。占曰：其国有军容，大败。其月己卯，竟夜有流星百余西南行，一大如瓯，尾长丈余，黑色，从河鼓出。又曰：有兵。其月壬午，太白在月南并出东方，为犯。占曰：有破军死将，王者亡地。7月甲午，月犯心，心为宋地。其月丙午，月犯南斗。占曰：大臣诛。其月乙卯，荧惑犯氐。氐，兖州分野。10月辛巳，太白入氐。占曰：春谷贵。11月癸巳，太白犯房。占曰：牛多死。其年，四方反叛，内兵大出，六师亲戎。昭太后崩。大将殷孝祖为南贼所杀。尚书右仆射蔡兴宗以荧惑犯右执法，自解，不许。9月，诸方反者皆平，多有归降者。后失淮北四州地，彭城、兖州并为虏所没，民流之验也。彭城，宋分也。是春，谷贵民饥。明年，牛多疾死，诏太官停宰牛。泰始3年6月甲辰，月犯东井。占曰：军将死。荧惑犯舆鬼。占曰：金钱散。又曰：不出60日，必大赦。8月癸卯，天子以皇后六宫衣服金钗杂物赐北征将士。明年2月，护军王玄谟薨。PG 504。泰始4年6月壬寅，太白犯舆鬼。占曰：民大疾，死不收。其年，普天大疫。泰始5年2月丙戌，月犯左角。占曰：3年天子恶之。3月庚申，月犯建星。占曰：易相。10月壬午，月犯毕。占曰：天子用法，诛罚急，贵人有死者。其月丙申，太白犯亢。占曰：收敛国兵以备北方。其年冬，建安王休仁解扬州，桂阳王休范为扬州。扬州牧前后常宰相居之，易相之验也。7年，晋平王休祐、建安王休仁并见杀。时失淮北，立戍以备防北虏。后3年，宫车晏驾。泰始6年正月辛巳，月犯左角，同前占。8月壬辰，荧惑犯南斗。南斗吴分。11月乙亥，月犯东北辕。占曰：大人当之。又曰：大臣有诛者。2年，杀扬州刺史王景文。宫车晏驾。后废帝元徽3年7月丙申，太白入角，犯岁星。占曰：角为天门，国将有兵事。占，于角太白与木星会，杀军在外，破军杀将。其月丁巳，太白入氐。氐为天子宿宫，太白兵凶之星。8月己巳，太白犯房北头第二星。占曰：王失德。9月癸卯，太白犯南斗第三星。占曰：大人当之，国易政。10月丙戌，岁星入氐。占曰：诸侯人君有来入宫者。11月庚戌，月入太微，掩屏西南星。占曰：贵者失势。4年7月，建平王景素据京口反。时废主凶慝无度，5年7月殒，安成王入篡皇阼。3年，齐受禅。元徽4年3月乙巳，月犯房北头第一星，进犯键闭星。占曰：有谋伏甲兵在宗庙中，天子不可出宫下堂，多暴事。9月甲辰，填星犯太微西蕃。占曰：立王。一曰：徙王。又曰：大人忧。时废帝出入无度，卒以此殒，安成王立。元徽5年正月戊申，月犯南斗第五星，与前同占。4月丁，PG505。巳，荧惑犯舆鬼西北星。占曰：大人忧，近期60日，远期600日。又曰：人君恶之。其月丙子，太白犯舆鬼西北星。占曰：大赦。5月戊申，太白昼见午上，光明异常。占曰：更姓。6月壬戌，月犯钩钤星。占曰：有大令。其月乙丑，月犯南斗第四星，与前同占。7月，废帝殒，大赦天下。后2年，齐受禅。顺帝升明元年8月庚申，月入南斗，犯第三星，与前同占。9月丁亥，太白在翼，昼见经天。占曰：更姓。闰12月癸卯夜，月掩南斗第四星，与前同占。PG506。志第17。符瑞上。夫体睿穷几，含灵独秀，谓之圣人，所以能君四海而役万物，使动植之类，莫不各得其所。百姓仰之，欢若亲戚，芬若椒兰，故为旗章舆服以崇之，玉玺黄屋以尊之，以神器之重，推之于兆民之上，自中智以降，则万物之为役者也。性识殊品，盖有愚暴之理存焉。见圣人利天下，谓天下可以为利；见万物之归圣人，谓之利万物。力争之徒，至以逐鹿方之，乱臣贼子，所以多于世也。夫龙飞九五，配天光宅，有受命之符，天人之应。《易》曰：河出图，洛出书，而圣人则之。符瑞之义大矣。赫胥、燧人之前，无闻焉。太昊帝宓牺氏，母曰华胥。燧人之世，有大迹出雷泽，华胥履之，而生伏羲于成纪。蛇身人首，有圣德。燧人氏没，宓牺代之，受龙图，画八卦，所谓河出图者也。有景龙之瑞。炎帝神农氏，母曰女登，游于华阳，有神龙首感女登于常羊山，生炎帝。人身牛首，有圣德，致大火之瑞。嘉禾生，醴泉出。黄帝轩辕氏，母曰附宝，见大电光绕北斗枢星，照郊野，感而孕。25月而生黄帝于寿丘。弱而能言，龙颜，有圣德，劾百神朝而使之。应龙攻蚩尤，战虎、豹、熊、罴四兽之力。以女魃止淫雨。天下既定，圣德光被，群瑞毕臻。有屈轶之草，PG 507，生于庭，佞人入朝，则草指之，是以佞人不敢进。有景云之瑞，有赤方气与青方气相连，赤方中有两星，青方中有一星，凡三星，皆黄色，以天清明时见于摄提，名曰景星。黄帝黄服斋于中宫，坐于玄扈洛水之上，有凤凰集，不食生虫，不履生草，或止帝之东园，或巢于阿阁，或鸣于庭，其雄自歌，其雌自舞。麒麟在囿，神鸟来仪。有大蝼如羊，大蚓如虹。黄帝以土气胜，遂以土德王。50年秋7月庚申，天雾3日3夜，昼昏。黄帝以问天老、力牧、容成曰：“于公何如？”天老曰：“臣闻之，国安，其主好文，则凤凰居之；国乱，其主好武，则凤凰去之。今凤凰翔于东郊而乐之，其鸣音中夷则，与天相副。以是观之，天有严教以赐帝，帝勿犯也。”乃召史卜之，龟燋。史曰：“臣不能占也。其问之圣人。”帝曰：“已问天老、力牧、容成矣。”史北面再拜曰：“龟不违圣智，故燋。”雾除，游于洛水之上，见大鱼，杀五牲以醮之，天乃甚雨，7日7夜，鱼流于海，得图书焉。龙图出河，龟书出洛，赤文篆字，以授轩辕。轩辕接万神于明庭，今寒门谷口是也。帝挚少昊氏，母曰女节，见星如虹，下流华渚，既而梦接意感，生少昊。登帝位，有凤凰之瑞。帝颛顼高阳氏，母曰女枢，见瑶光之星，贯月如虹，感己于幽房之宫，生颛顼于若水。首戴干戈，有圣德。生10年而佐少昊氏，20而登帝位。帝喾高辛氏，生而骈齿，有圣德，代高阳氏王天下。使鼓人拊鞞鼓，击钟磬，凤凰鼓翼而舞。帝尧之母曰庆都，生于斗维之野，常有黄云覆护其上。及长，观于三河，常有龙随之。一旦龙负图而至，其文要曰：“亦受天佑。”眉八彩，鬓发长7尺2寸，面锐上丰下，足履翼宿。既而阴风四合，赤龙感之。孕14月而生尧于丹陵，其状如图。及长，身长10尺，有圣德，封于唐。梦攀天而上。高辛PG 508，氏衰，天下归之。在帝位70年，景星出翼，凤凰在庭，朱草生，嘉禾秀，甘露润，醴泉出，日月如合璧，五星如连珠。厨中自生肉，其薄如箑，摇动则风生，食物寒而不臭，名曰箑脯。又有草夹阶而生，月朔始生一荚，月半而生15荚，16日以后，日落一荚，及晦而尽，月小则一荚焦而不落，名曰蓂荚，一曰历荚。归功于舜，将以天下禅之，乃洁斋修坛场于河、洛，择良日，率舜等升首山，遵河渚。有五老游焉，盖五星之精也。相谓曰：“河图将来告帝以期，知我者重瞳黄姚。”五老因飞为流星，上入昴。2月辛丑昧明，礼备，至于日昃，荣光出河，休气四塞，白云起，回风摇，乃有龙马衔甲，赤文绿色，临坛而止，吐甲图而去。甲似龟，背广9尺，其图以白玉为检，赤玉为字，泥以黄金，约以青绳。检文曰：“闿色授帝舜。”言虞、夏、殷、周、秦、汉当授天命。帝乃写其言，藏于东序。后2年2月仲辛，率群臣沈璧于洛。礼毕，退俟，至于下昃，赤光起，玄龟负书而出，背甲赤文成字，止于坛。其书言当禅舜，遂让舜。帝舜有虞氏，母曰握登，见大虹意感，而生舜于姚墟。目重瞳子，故名重华。龙颜大口，黑色，身长6尺1寸。舜父母憎舜，使其涂廪，自下焚之，舜服鸟工衣服飞去。又使浚井，自上填之以石，舜服龙工衣自傍而出。耕于历山，梦眉长与发等。及即帝位，蓂荚生于阶，凤凰巢于庭，击石拊石，百兽率舞，景星出房，地出乘黄之马，西王母献白环、玉玦。舜在位十有四年，奏钟石笙管未罢，而天大雷雨，疾风发屋拔木，桴鼓播地，钟磬乱行，舞人顿伏，乐正狂走。舜乃拥璇持衡而笑曰：“明哉！夫天下非一人之天下也，亦乃见于钟石笙管乎？”乃荐禹于天，使行天子事。于时和气普应，庆云兴焉，若烟非烟，若云非云，郁郁纷纷，萧索轮囷，百工相和而歌庆云。PG 509。帝乃倡之曰：“庆云烂兮，纠缦缦兮。日月光华，旦复旦兮。”群臣咸进，稽首曰：“明明上天，烂然星陈。日月光华，弘予一人。”帝乃再歌曰：“日月有常，星辰有行。四时从经，万姓允诚。於予论乐，配天之灵。迁于圣圣，莫不咸听。乎鼓之，轩乎舞之。精华以竭，褰裳去之。”于是八风修通，庆云夜聚，蟠龙奋迅于其藏，蛟鱼踊跃于其渊，龟鳖咸出其穴，迁虞而事夏。舜乃设坛于河，依尧故事。至于下昃，荣光休气至。黄龙负图，长32尺，广9尺，出于坛畔，赤文绿错，其文言当禅禹。帝禹有夏氏，母曰修己，出行，见流星贯昴，梦接意感，既而吞神珠。修己背剖，而生禹于石纽。虎鼻大口，两耳参镂，首戴钩钤，胸有玉斗，足文履己，故名文命。长有圣德。长9尺9寸，梦自洗于河，以手取水饮之。又有白狐九尾之瑞。当尧之世，舜举之。禹观于河，有长人白面鱼身，出曰：“吾河精也。”呼禹曰：“文命治淫。”言讫，授禹河图，言治水之事，乃退入于渊。禹治水既毕，天锡玄珪，以告成功。夏道将兴，草木畅茂，青龙止于郊，祝融之神降于崇山。乃受舜禅，即天子之位。洛出龟书65字，是为洪范，此谓“洛出书”者也。南巡狩，济江，中流有二黄龙负舟，舟人皆惧。禹笑曰：“吾受命于天，屈力以养人。生，性也；死，命也。奚忧龙哉？”龙于是曳尾而逝。高辛氏之世妃曰简狄，以春分玄鸟至之日，从帝祀郊禖，与其妹浴于玄丘之水。有玄鸟衔卵而坠之，五色甚好，二人竞取，覆以玉筐。简狄先得而吞之，遂孕。胸剖而生契。长为尧司徒，成功于民，受封于商。后13世，生主癸。主癸之妃曰扶都，见白气贯月，意感，以乙日生汤，号天乙。丰下锐上，晰而有髯，句身而扬声，身长9尺，臂有四肘，是曰殷汤。汤 PG 510 在亳，能修其德。伊挚将应汤命，梦乘船过日月之傍。汤乃东至于洛，观帝尧之坛，沈璧退立，黄鱼双踊，黑鸟随鱼止于坛，化为黑玉。又有黑龟，并赤文成字，言夏桀无道，汤当代之。梼杌之神，见于邳山。有神牵白狼衔钩而入商朝。金德将盛，银自山溢。汤将奉天命放桀，梦及天而舐之，遂有天下。商人后改天下之号曰殷。高辛氏之世妃曰姜嫄，助祭郊禖，见大人迹履之，当时歆如有人道感己，遂有身而生男。以为不祥，弃之阨巷，羊牛避而不践；又送之山林之中，会伐林者荐覆之；又取而置寒冰上，大鸟来以一翼藉覆之。姜嫄以为异，乃收养焉，名之曰弃。枝颐有异相。长为尧稷官，有功于民。后稷之孙曰公刘，有德，诸侯皆以天子之礼待之。初黄帝之世，谶言曰：西北为王，期在甲子，昌制命，发行诛，旦行道。及公刘之后，13世而生季历。季历之10年，飞龙盈于殷之牧野，此盖圣人在下位将起之符也。季历之妃曰太任，梦长人感己，溲于豕牢而生昌，是为周文王。龙颜虎肩，身长10尺，胸有四乳。太王曰：吾世当有兴者，其在昌乎！季历之兄曰太伯，知天命在昌，适越终身不返。弟仲雍从之，故季历为嗣以及昌。昌为西伯，作邑于丰。文王之妃曰太姒，梦商庭生棘，太子发植梓树于阙间，化为松柏棫柞，以告文王。文王币告群臣，与发并拜告梦。季秋之甲子，赤爵衔书及丰，止于昌户，昌拜稽首受之。其文要曰：姬昌，苍帝子，亡殷者纣王。将畋，史遍卜之，曰：将大获，非熊非罴，天遗汝师以佐昌。臣太祖史畴为禹卜畋，得皋陶，其兆如此。王至于磻溪之水，吕尚钓于涯，王下趋拜曰：望公7年，乃今见光景于斯。尚立变名答曰：望钓得玉璜，其文要曰：姬受命，昌来提，撰尔洛钤报在齐。尚出游，见赤人自洛出，授尚书曰：命曰吕，佐昌者子。文 PG 511 王梦日月著其身，又创眼鸣于岐山。孟春6旬，五纬聚房。后有凤凰衔书，游文王之都。书又曰：殷帝无道，虐乱天下，皇命已移，不得复久，灵祇远离，百神吹去，五星聚房，昭理四海。文王既没，太子发代立，是为武王。武王骈齿望羊。将伐纣，至于孟津，800诸侯不期而会，咸曰：纣可伐矣。武王不从。及纣杀比干，囚箕子，微子去之，乃伐纣。渡孟津，中流，白鱼跃入王舟。王俯取鱼，长3尺，目下有赤文成字，言纣可伐。王写以世字，鱼文消。燔鱼以告天。有火自天止于王屋，流为赤乌，乌衔谷焉。谷者，纪后稷之德；火者，燔鱼以告天，天火流下，应以吉也。遂东伐纣，胜于牧野，兵不血刃，而天下归之。乃封吕望于齐。周德既隆，草木茂盛，蒿堪为宫室，因名蒿宫。武王没，成王少，周公旦摄政7年，制体作乐，神鸟凤凰见，蓂荚生。乃与成王观于河洛，沈璧。礼毕，王退俟，至于日昧，荣光并出幕河，青云浮至，青龙临坛，衔玄甲之图，吐之而去。礼于洛，亦如之。玄龟青龙苍兕止于坛，背甲刻书，赤文成字。周公援笔以世文写之，书成文消，龟堕甲而去。其言自周公讫于秦、汉盛衰之符。麒麟游苑，凤凰翔庭，成王援琴而歌曰：“凤凰翔兮于紫庭，余何德兮以感灵，赖先王兮恩泽臻，于胥乐兮民以宁。”鲁哀公14年，孔子夜梦三槐之间，丰、沛之邦，有赤烟气起，乃呼颜渊、子夏往视之。驱车到楚西北范氏街，见刍儿摘麟，伤其左前足，薪而覆之。孔子曰：“儿来，汝姓为赤诵，名子乔，字受纪。”孔子曰：“汝岂有所见邪？”儿曰：“见一禽，巨如羔羊，头上有角，其末有肉。”孔子曰：“天下已有主也，为赤刘，陈、项为辅，五星入井从岁星。”儿发薪下麟示孔子，孔子趋而往，麟蒙其耳，吐3卷图，广3寸，长PG512 8寸，每卷24字，其言赤刘当起，曰：“周亡，赤气起，大耀兴，玄丘制命，帝卯金。”孔子作《春秋》，制《孝经》。既成，使72弟子向北辰星磬折而立，使曾子抱《河》、《洛》事北向。孔子斋戒向北辰而拜，告备于天曰：“《孝经》4卷，《春秋》、《河》、《洛》凡81卷，谨已备。”天乃洪郁起白雾摩地，赤虹自上下，化为黄玉，长3尺，上有刻文。孔子跪受而读之曰：“宝文出，刘季握。卯金刀，在轸北。字禾子，天下服。”汉高帝父曰刘执嘉，执嘉之母梦赤鸟若龙戏己，而生执嘉，是为太上皇帝。母名含始，是为昭灵后。昭灵后游于洛池，有玉鸡衔赤珠，刻曰玉英，吞此者王。昭灵后取而吞之。又寝于大泽，梦与神遇。是时雷电晦冥，太上皇视之，见蛟龙在其上，遂有身而生季，是为高帝。高帝隆准而龙颜，美须髯，左股有72黑子。微时数从王媪、武负贳酒，醉卧，上常有光怪。每留饮，售辄数倍。武负异之，辄折其契。单父人吕公好相人，见高帝，谓曰：“臣少好相人，相人多矣，无如季相，愿季自爱。臣有息女，愿为箕扫妾。”吕公妻媪怒吕公曰：“公常奇此女，欲为贵人，沛令善公，求不与，何妄许刘季？”吕公曰：“非女子所知。”卒与高帝，生惠帝、鲁元公主。吕后尝与两子居田中，有一老父过，请饮，吕后因馈之食。老父相吕后曰：“夫人，天下贵人也。”令相二子，见惠帝曰：“夫人所以贵者，乃此男。”相鲁元公主，亦贵。老父已去，高帝适从傍舍来，吕后具言之。高帝追问老父，老父曰：“向者夫人、儿子之贵，皆以君相，君贵不可言。”高帝被饮，夜行径泽中，前人反曰：“有大蛇当道，愿还。”高帝醉，曰：“壮士行，何畏！”乃前，拔剑斩蛇，蛇分为两，道开而过。后人来者，见老妪守蛇曰：“向者赤帝子过，杀之。”见者疑妪为PG513诈，欲笞之，忽然不见。具以状告高帝，帝心喜。秦始皇帝曰：“东南有天子气。”于是东游以厌之。高帝隐于芒、砀山泽之间，吕后常知其处。高帝怪问之，对曰：“季所居，上常有云气，故知之。”高帝为沛公，入秦，五星聚于东井，岁星先至，而四星从之。占曰：“以义取天下。”初，张良游于下邳沂水之上，有老父来，直至良前，而堕其履。顾谓良曰：“孺子，下取履。”良愕然，欲殴之，以其老，乃下取跪进。父以足受，笑而去，良殊大惊。父去里所复来，曰：“孺子可教也。后5日平明，与我会此。”良怪之，跪应曰：“诺。”5日，良往，父已先来，怒曰：“何与长者期而后也？5日，更与我会此。”凡三期而良先至。老父喜曰：“不当如是邪！”即出怀中一卷书与之，曰：“读之，此为王者师。后13年，孺子见我济北谷城山下，黄石即我也。”旦视其书，乃《太公兵法》。良以黄石篇为他人说，皆不省，唯高帝说焉。良曰：“此殆天所授矣。”5年而成帝业。后13年，张良果得谷城山下黄石，宝而祠之，死与合葬。文帝之母薄姬，魏豹为魏王，纳之后宫。许负相之，当生天子，魏王豹于是背汉。汉高帝击虏，而薄姬输织室。高帝见而美之，内于后宫，岁余乃得幸。将见幸，薄姬言：“妾昨梦青龙据妾心。”高帝曰：“我是也，吾为尔成之。”一御而生文帝。景帝王皇后初嫁为金王孙妻，母臧儿卜筮曰：“当贵。”乃夺金氏而内太子宫，生男。男方在身，梦日入其怀，以告太子。太子曰：“是贵征也。”生男，是为武帝。武帝赵婕妤，家在河间，生而两手皆拳，不可开。武帝巡狩过河间，望气者言：“此有奇女天子气。”召而见之。武帝自披其手，即时申，得一玉钩。由是见幸，号曰拳夫人。进 PG514 为婕妤，居钩弋宫，大有宠。14月生男，是为昭帝，号曰钩弋子。武帝曰：“闻昔尧14月而生，今钩弋子亦然。”乃名其门曰尧母门。昭帝元凤3年正月，泰山、莱芜山南，民夜闻讻讻有数千人声，晨往视之，见大石自立，高丈5尺，大48围，入地8尺，三石为足，立后，白乌数千集其旁。又上林苑中柳树断卧地，一朝自起生枝叶，虫啮其叶成文，曰：“公孙病已立。”陈留襄邑王社忽移至长安。博士眭孟占之曰：“石，阴类。泰山，岱宗，王者禅代之处。将有废故之家，姓公孙，名病已，从白衣为天子者。”时昭帝幼少，霍光辅政，以孟妖言诛之。及昭帝崩，昌邑王又废，光立宣帝，武帝曾孙，本名病己，在民间白衣三世，如孟言焉。元帝王皇后，齐田氏之苗裔。祖父翁孺，自东平陵徙元城。元城建公曰：“昔春秋沙鹿崩，晋史卜之，阴为阳雄，土火相乘，故沙鹿崩。后645年，宜有圣女兴，其齐田乎？今翁孺之徙，正值其地，日月当之。元城郭东有五鹿之墟，即沙鹿地。后80年，当有贵女兴天下。”翁孺生禁，禁妻李氏方任身，梦月入其怀，生女，是为元后。每许嫁，未行，所许者辄死。卜相者云：“当大贵。”遂为元帝皇后，生成帝。初，秦始皇世，有长人12，身长5丈，足迹6尺，见于陇西临洮。前史以为秦亡之征，史臣以为汉兴之符也。自高帝至于平帝，12主焉。光武皇帝，父为济阳令。济阳有武帝行宫，常封闭。哀帝建平元年12月甲子夜，光武将产，乃开而居之。时有赤光，室中尽明，皇考异焉。使卜者王长卜之。长辟左右曰：“此善事不可言。”是岁，有嘉禾生产屋景天中，一茎九穗，异于凡禾，县界大丰，故名光武曰秀。时又有凤凰集济阳，于是画PG515 宫为凤凰之象。明年，方士有夏贺良者，上言哀帝云：“汉家历运中衰，当再受命。”于是改号为太初元将元年，称陈圣刘太平皇帝以厌胜之。王莽时，善望气者苏伯阿望光武所居县舂陵城郭，唶曰：气佳哉！郁郁葱葱然。莽忌恶汉，而钱文有金，乃改铸货泉以易之。既而光武起于舂陵之白水乡，货泉之文为白水真人也。初起兵，望见家南有火光，以为人持火，呼之而光遂盛，赫然上属天，有顷不见。及在河北，为王郎所逼，将南济滹沱河。导吏还云：河水流澌，无船可渡。左右皆恐惧。帝更遣王霸视之。霸往视，如吏言。霸虑还以实对，惊动众心，乃谬云：冰坚可渡。帝驰进。比至，而河水皆合，其坚可乘。既渡，余数乘车未毕而冰陷。前至下博城西，疑所之。有一白衣老公在道旁，曰：努力！信都为长安城守，去此80里耳。言毕，失所在。遂至信都，投太守任光。初，光武微时，穰人蔡少公曰：谶言刘秀发兵捕不道，卯金修德为天子。国师公刘子骏名秀。少公曰：国师公是也。光武笑曰：何用知非仆？道士西门君惠等并云：刘秀当为天子。光武平定河北，还至中山，将军万修得赤伏符，言光武当受命。群臣上尊号，光武辞。前至鄗县，诸生强华又自长安诣鄗，上赤伏符，文与修合。群下又请曰：受命之符，人应为大。光武又梦乘赤龙登天，乃即位，都洛阳，营宫阙。一夕有门材自至。是时琅邪开阳县城门，一夕无故自亡，检所得材，即是也，遂名其门曰开阳门。先是秦穆公时，陈仓人掘地得物，若羊非羊，若猪非猪，怪，将献之。道逢二童子，谓之曰：子知彼乎？名为丹，常在地下食死人脑。若欲杀之，以柏东南枝指之，则死矣。丹因言曰：此二童子，名为宝。得其雄者王，得 PG 516 其雌者霸。于是陈仓人遂弃丹而逐二童子，二童子化为雉，飞入林。陈仓人以告穆公，穆公发徒大猎，得其雌者，化而为石，置之汧、渭之间。至文公，为之立祠，名曰陈宝祠。雄南飞集南阳穰县，其后光武兴于南阳。光武之初兴也，隗嚣拥众陇右，招集英俊，而公孙述称帝于蜀，天下云扰，大者连州郡，小者据县邑。嚣问扶风人班彪曰：往者周亡，战国并争，天下分裂，数世然后定。纵横之事，复起于今乎？将承运迭兴，在于一人也？愿先生论之。对曰：周之废兴与汉异。昔周立爵五等，诸侯从政，本根既微，枝叶强大，故其末流有纵横之事，其势然也。汉家承秦之制，郡县治民，主有专己之威，臣无百年之柄。至于成帝，假借外家，哀、平短祚，国嗣三绝，祸自上起，伤不及下。故王氏之贵，倾擅朝廷，能窃号位，而不根于民，是以即真之后，天下莫不引领而叹。10余年间，中外骚扰，远近俱发，假号云合，咸称刘氏，不谋而同辞。方今雄杰带州域者，皆无七国世业之资。诗云：皇矣上帝，临下有赫。鉴观四方，求民之瘼。今民皆讴吟思汉，向仰刘氏，已可知矣。隗嚣曰：先生言周、汉之势，可也。至于但见愚民习识刘氏姓号之故，而谓汉复兴，疏矣。昔秦失其鹿，刘季逐而掎之，时民复知汉乎？彪既感嚣言，又愍狂狡之不息，乃著王命论以救时难。辞曰：昔在帝尧之禅曰：咨尔舜，天之历数在尔躬。舜亦以命禹。洎于稷、契，咸佐唐、虞，光济四海，奕世载德，至于汤、武，而有天下。虽其遭遇异时，禅代不同，至于应天从民，其揆一焉。是故刘氏承尧之祚，氏族之世，著于《春秋》。唐据火德，而汉绍之。始起沛泽，则神母夜号，以章赤帝之符。由是言之，帝王之祚，必有明圣显懿之德，丰功厚利积累之业，PG 517。然后精诚通于神明，流泽加于生民，故能为鬼神所福飨，天下所归往。未见运世无本，功德不纪，而得崛起在此位者也。世俗见高祖兴于布衣，不达其故，以为适遭暴乱，得奋其剑。游说之士，至比天下于逐鹿，幸捷而得之。不知神器有命，不可以智力求也。悲夫！此世之所以多乱臣贼子者也。若然者，岂徒暗于天道哉？又不观之于人事矣。夫饿馑流隶，饥寒道路，思有裋褐之亵，担石之畜，所愿不过一金，然终于转死沟壑。何则？贫穷亦有命也。况乎天子之贵，四海之富，神明之祚，可得而妄据哉？故虽遭罹厄会，窃其权柄，勇如信、布，强如梁、籍，成如王莽，然卒润镬伏锧，烹菹分裂，又况幺麽不及数子，而欲暗干天位者乎？是故驽蹇之乘，不骋千里之途；燕雀之俦，不奋六翮之用；楶棁之材，不荷栋梁之任；斗筲之子，不秉帝王之重。《易》曰：“鼎折足，覆公餗。”不胜其任也。当秦之末，豪杰共推陈婴而王之。婴母止婴曰：“自吾为子家妇，而世贫贱，卒富贵，不祥。不如以兵属人，事成少受其利，不成祸有所归。”婴从其言，而陈氏以宁。王陵之母，亦见项氏之必亡，而刘氏之将兴也。是时陵为汉将，而母获于楚。有汉使来，陵母见之，谓曰：“愿告吾子，汉王长者，必得天下，子谨事之，无有二心。”遂对汉使伏剑而死，以固勉陵。其后果定于汉，陵为宰相封侯。夫以匹妇之明，犹能推事理之致，探祸福之机，全宗祀于无穷，垂策书于春秋，而况大丈夫之事乎？是故穷达有命，吉凶由人，婴母知废，陵母知兴，审此二者，帝王之分决矣。盖在高祖，其兴也有五：一曰帝尧之苗裔，二曰体貌多奇异，三曰神武有征应，四曰宽明而仁恕，五曰知人善任使。加之以信诚好谋，达于听受，见善如不及，用人如由己，从谏如 PG 518 从流，趋时如响赴。当食吐哺，纳子房之策；拔足挥洗，揖郦生之说；悟戍卒之言，断怀土之情；高四皓之名，割肌肤之爱。举韩信于行阵，收陈平于亡命，英雄陈力，群才毕举，此高祖之大略所以成帝业也。若乃灵瑞符应，又可略闻矣。初，刘媪妊高祖而梦与神遇，震雷晦冥，有龙蛇之怪。及长多灵异，有殊于众，是以王、武感物而折契，吕公睹貌而进女，秦皇东游以厌其气，吕后望云而知所处，始受命则白蛇分，西入关则五星聚。故淮阴、留侯谓之天授，非人力也。历古今之得失，验行事之成败，稽帝王之世运，考五者之所谓，取舍不厌斯位，符应不同斯度，而欲昧于权利，越次妄据，外不量力，内不知命，则必丧保家之主，失天年之寿，遇折足之凶，伏斧钺之诛。英雄诚知觉悟，畏若祸戒，超然远览，渊然深识，收陵、婴之明分，绝信、布之觊觎，距逐鹿之瞽说，审神器之有授，无贪不可冀，为二母之所笑，则福祚流于子孙，天禄其永终矣。隗嚣不纳，果败。汉元、成世，道士言：“谶者云：赤厄三七。三七，210年，有外戚之篡。祚极三六，当有龙飞之秀，兴复祖宗。”及莽篡汉，汉210年矣。莽18年而败，光武兴焉。明帝初生，丰下兑上，赤色似尧，终登帝位。和帝邓皇后，祖父禹，佐命光武，常曰：“我将百万人，未尝妄杀一人，子孙当大兴。”后少时，相者苏文见后，惊曰：“此成汤之骨法也，贵不可言。”后尝梦登梯，以手扪天，天体荡荡正青而滑，有若钟乳者，后仰吮之，以讯之占梦。占梦者曰：“尧梦攀天而上，汤梦及天而抵之，此皆非常梦也。”既而入宫，遂登尊位。安帝未即大位，在邸，数有神光赤蛇嘉应，照耀室内，盘纡殿屋床第之间，后遂入承大统。PG 519。初，桓帝之世，有黄星见于楚、宋之分。辽东殷馗曰：“后50年，当有真人起于谯、沛之间，其锋不可当。”灵帝熹平5年，黄龙见谯。光禄大夫乔玄问太史令单飏曰：“此何祥也？”飏曰：“其国后当有王者兴，不及50年，亦当复见，天事恒象，此其征也。”内黄殷登默记之。其后曹操起于谯，是为魏武帝。建安5年，于黄星见之岁50年矣，而武帝破袁绍，天下莫敌。《春秋谶》曰：“代汉者，当涂高也。”汉有周舒者，善内学。人或问之，舒曰：“当涂高者，魏也。”舒既没，谯周又问术士杜琼曰：“周征君以为当涂高，魏也。其义何在？”琼曰：“魏，阙名也。当涂而高，圣人以类言耳。”又问周曰：“宁复有所怪邪？”周曰：“未达也。”琼曰：“古者名官职不言曹，自汉以来，名官尽言曹，吏言属曹，卒言侍曹，此殆天意也。”周曰：“魏者，大也；曹者，众也。众而且大，天下之所归乎？”建安18年，武帝为公，又进爵为王。25年，武帝薨，太子丕嗣为魏王，是为文帝。文帝始生，有云青色，圆如车盖，当其上终日。望气者以为至贵之祥，非人臣之气。善相者高元吕曰：“其贵不可言。”延康元年3月，黄龙又见谯，殷登犹存，叹曰：“黄龙见于熹平也，单飏云：‘不及50年，亦当复见。’今45年矣，飏之言其验兹乎？”4月，饶安言白虎见。8月，石邑言凤凰集，又有麒麟见。10月，汉帝禅位于魏，魏王辞让不受。博士苏林、董巴上言：“臣闻天之去就，固有常分，圣人当之，昭然不疑。故尧捐骨肉而禅有虞，终无吝色。舜发陇亩而居天下，若固有之。其相授间，不稽漏刻，天下已传矣。所以急天命，明天下不可一日无君。今汉期运已终，妖异绝之已审。陛下受天之命，符瑞告征，丁宁详悉，反复备至，虽言语相谕，无以代PG 520。此。今既发诏书，玺绶未御，固执谦让，上稽天命，下违民情。臣谨按古之典籍，参以图纬，魏之行运及天道所在，即尊之验，在于今年此月，昭折日分明。谨条奏如左。唯陛下迁思易虑，以时即位，显告上帝，布诏天下。然后改正朔，易服色，正大号，天下幸甚。”其所陈事曰：天有12次，以为分野，王公之国，各有所属。周在鹑火，魏在大梁，岁星行历，凡12次，所在国天子受命，诸侯以封。周文王始受命，岁星在鹑火。至武王伐纣，13年，岁星复在鹑火。故《春秋传》曰：“武王伐纣，岁在鹑火。”又曰：“岁之所在，则我有周之分野也。”昔光和7年，岁在大梁，武王始受命为将，讨黄巾。是岁改年为中平元年。建安元年，岁复在大梁，始拜大将军。13年，复在大梁，始拜丞相。今25年，岁复在大梁，陛下受命。此魏得岁与周文、武受命相应。今年青龙在庚子，《诗推度灾》曰：“庚者，更也；子者，兹也。圣人制法天下治。”又曰：“王者布德于子，治成于丑。”此言今年天更命圣人，制法天下，布德于民也。魏以政制天下，与《诗》协矣。颛顼受命，岁在豕韦。卫居其地，亦在豕韦。故《春秋传》曰：“卫，颛顼之墟也。”今10月，斗之所建，则颛顼受命之分也。魏以10月受禅，此同符始祖受命之验也。魏之氏族，出自颛顼，与舜同祖，见于《春秋》世家。舜以土德承尧之火，今魏亦以土德承汉之火，其于行运合于尧、舜授受之次。魏王犹未许。大史丞许芝又上天文祥瑞：自建安3年12月戊辰，有新天子气见于东南，到今积23年。建安10年，茀星出库楼，历犯氐、房宿，北入天市，犯北斗、紫微。氐为天子宿宫，路寝所止。房为天子明堂政教pg 521 之首。北斗七星，主尊辅象近臣。紫微者，北极最尊。此除扫汉家之大异也。建安18年秋，岁星、镇星、荧惑俱入太微，逆行留守帝坐百有余日。岁星入太微，人主改姓。镇星入太微，内有兵乱，人主以弱。三者，汉改姓易代之异也。建安19年正月，白虹贯日。《易传》曰：“后妃擅国，白虹贯日。”建安21年5月朔己亥，日蚀。建安23年3月，茀星晨见东方20余日，夕出西方，犯历五车、东井、五诸侯、文昌、轩辕、太微，锋炎刺帝坐。茀者除旧布新，亡恶兴圣之异也。建安24年2月晦壬子，日蚀。日者阳精，月为侯王，而以亥子日蚀，皆水灭火之异也。延康元年9月10日黄昏时，月蚀荧惑，过人定时，荧惑出营室，宿羽林。月为大臣侯王之象；荧惑火精，汉氏之行。占曰：“汉家以兵亡。”延康元年9月20日，《剥》卦天子气不见，皆崩亡之异也。荧惑火精，行缩日1度有余。故太史令王昱以为汉家衰亡之极。荧惑大而赤色，光不明，赤而小，与小星无别，皆汉家衰亡之异也。《易传》曰：“上下流通圣贤昌，厥应帝德凤凰翔，万民喜乐无咎殃。”《易传》又曰：“圣人受命，厥应凤凰下，天子虏。”《易传》又曰：“黄龙见，天灾将至，天子绌，圣人出。”黄龙以戊己日见，五色文章皆具，圣人得天受命。黄龙以戊寅见，此帝王受命之符瑞最著明者也。《易传》又曰：“圣人清静行中正，贤人至，民从命，厥应麒麟来。”《春秋玉版谶》曰：“代赤者魏公子。”《春秋佐助期》曰：“汉以许昌失天下。”故白马令甘陵李云上事，言许昌气见，当涂高已萌，欲使汉家防绝萌芽。今汉都许，日以微弱，当居许昌以失天下。当涂高者，魏也；魏者，象魏两阙之名，当道而高大者也。魏当代汉，如李云之言也。《春秋佐助期》又曰：“汉以蒙孙亡。”说者以蒙孙直汉24帝，童蒙愚惑以弱亡。汉帝少时名为董侯，名不正，pg 522 蒙乱荒惑，其子孙以弱亡也。《孝经中黄谶》曰：“日载东，纪火光。不横一，圣明聪。400之外，易姓而王，天下归功，致太平。此魏王之姓讳著见图谶也。《易运期》曰：言居东，西有午，两日并光日居下。其为主，反为辅。五八四十，黄气受，真人出。言午许字，两日昌字。汉当以许亡，魏当以许昌。今际会之期在许，是其大效也。《易运期》又曰：“鬼在山，禾女运，王天下。”于是魏王受汉禅，柴于繁阳，有黄鸟衔丹书，集于尚书台，于是改元为黄初。汉中平2年，洛阳民讹言虎贲寺有黄人，观者日数万，道路断绝。中平元年，黄巾贼起，云：“苍天已死，黄天当立。”此魏氏依刘向自云土德之符也。先是，周敬王之47年，宋景公问大夫邢史子臣：“天道何祥？”对曰：后5年5月丁亥，臣将死。死后5年5月丁卯，吴将亡。亡后5年，君将终。终后400年，邾王天下。皆如其言。邾王天下，盖谓魏国之后。言400年则错，疑年代久远，传记者谬误。高贵乡公初生，有光气照耀室屋，其后即大位。刘备身长7尺7寸，垂手过膝，顾自见耳。《洛书甄耀度》曰：“赤三德昌，九世会备，合为帝际。”《洛书宝予命》曰：“天度帝道备称皇，以统握契，百成不败。”《洛书录运期》曰：“九侯七杰争民命，炊骸道路，谁使主者玄且来。”备字玄德，故云“玄且来”也。《孝经钩命决》曰：“帝三建，九会备。”先是，术士周群言，西南数有黄气，直立数丈，如此积年，每有景云祥风，从璇玑下应之。建安22年中，屡有气如旗，从西竟东，中天而行。图书曰：“必有天子出其方。”太白、荧惑、镇星从岁星，又黄龙见犍为武阳之赤水，9日乃去。关羽在襄阳，男子张嘉、王休献玉玺，备后称帝于蜀。孙坚之祖名钟，家在吴郡富春，独与母居。性至孝，遭岁 PG 523 荒，以种瓜为业。忽有三少年诣钟乞瓜，钟厚待之。三人谓钟曰：“此山下善，可作冢，葬之，当出天子。君可下山100步许，顾见我去，即可葬也。”钟去30步，便反顾，见三人并乘白鹤飞去。钟死，即葬其地。地在县城东，冢上数有光怪，云气五色，上属天，衍数里。父老相谓：此非凡气，孙氏其兴矣。坚母任坚，梦肠出绕吴昌门，以告邻母。邻母曰：“安知非吉祥也。”昌门，吴郭门也。坚生而容貌奇异。坚妻吴氏初任子策，梦月入其怀；后孕子权，又梦日入怀。告坚曰：“昔任策，梦月入怀，今又梦日入怀，何也？”坚曰：“日月阴阳之精，极贵之象，吾子孙其兴乎！”权方颐大口，紫髯，长上短下。汉世有刘琬者，能相人，见权兄弟，曰：孙氏兄弟，虽各才智明达，然禄祚不终。惟中弟孝廉，形貌奇伟，骨体不恒，有大贵之表，年又最寿。尔其识之。权时为孝廉。初，秦始皇东巡，济江。望气者云：“500年后，江东有天子气出于吴，而金陵之地有王者之势。”于是秦始皇乃改金陵曰秣陵，凿北山以绝其势。至吴，又令囚徒10余万人掘污其地，表以恶名，故曰囚卷县，今嘉兴县也。汉世术士言：“黄旗紫盖，见于斗牛之间，江东有天子气。”献帝兴平中，吴中谣言：“黄金车，班兰耳。开昌门，出天子。”魏文帝黄初3年，举兵武昌，并言黄龙、凤凰见。其年，权称尊号，年至71而薨。权子休，初封琅邪王，梦乘龙上天，顾不见尾。后得大位，其子被废。汉元、成之世，先识之士有言曰：“魏年有和，当有开石于西3000余里，系五马，文曰讨曹。”及魏之初兴也，张掖删丹县金山柳谷有石生焉，周围7寻，中高1仞，苍质素章，有五马、麟、鹿、凤凰、仙人之象。始见于建安，形成于黄初，文备于太和。至青龙3年，柳谷之玄川溢涌，石形改易，状似云龟，广6尺，长1丈7尺1寸，围5丈8寸，立于川西。有 PG 524石马12，其一仙人骑之，其一羁绊，其五有形而不善成，其五成形。又有一牛八卦列宿彗星之象。有玉匣开盖于前，有玉玦二，玉璜一。又有麒麟、凤凰、白虎、马、牛于中布列。有文字曰：“上上三天王述大会讨大曹金但取之金立中大金马一匹中正大吉关寿此马甲寅述水”，凡35字。石色苍，而物形及字，并白石书之，皆隆起。魏明帝恶其文有“讨曹”，凿去为“计”，以苍石塞之，宿昔而白石满焉。当时称为祥瑞，班下天下。处士张臶曰：“夫神兆未然，不追往事，此盖将来之休征，当今之怪异也。”既而晋以司马氏受禅。太尉属程猗说曰：“夫大者，盛之极也。金者，晋之行也。中者，物之会也。吉者，福之始也。此言司马氏之王天下，感德而生，应正吉而王之符也。”猗又为赞曰：“皇德遐通，实降嘉灵。乾生其象，坤育其形。玄石既表，素文以成。瑞虎合仁，白麟耀精。神马自图，金言其形。体正而王，中允克明。关寿无疆，于万斯龄。”宣帝有狼顾之相，能使面正向后，而身形不异。魏武帝尝梦有三匹马在一槽中共食，其后宣帝及景、文相继为宰相，遂倾曹氏。文帝未立世子，有意于齐献王攸。武帝时为中抚军，惧不立，以相貌示裴秀，秀言于文帝曰：“中抚军振发籍地，垂手过膝，天表如此，非人臣之相也。”由是得立。及嗣晋位，其月，襄武县言有大人相，长3丈余，足迹3尺1寸，白发，黄单衣，黄巾，柱杖呼民王始语云：“今当太平。”顷之，受魏禅。武帝咸宁元年，大风吹帝社树折，有青气出社中，占者以为东莞有天子气。时琅邪武王伷封东莞，伷，元帝祖也。元帝以咸宁2年夜生，有光照室，室内尽明，有白毛生于日角之左，眼有精光耀。随惠帝幸邺。成都王颖杀东安王繇，繇，元帝叔父也。帝惧，欲出奔，而月明，邀候急，四衢断绝，不得去。PG 525。有顷，天阴，风雨大至，候者皆休，乃得去。初，武帝伐吴，琅邪武王伷率众出涂中，而王浑逼历阳，王濬已次近路。孙皓欲降，送天子玺绶，近越二将，而远送诣伷，识者咸怪之。吴之未亡也，吴郡临平湖一旦自开，湖边得石函，中有小青石，刻作皇帝字。旧言临平湖塞天下乱，开则天下太平。吴人以为美祥，俄而吴灭。后元帝兴于江左。吴亡后，蒋山上常有紫云，数术者亦云，江东犹有帝王气。又谣言曰：“五马游渡江，一马化为龙。”元帝与西阳、汝南、南顿、彭城五王过江，而元帝升天位。谶书曰：“铜马入海建业期。”元帝小字铜环。永嘉初，元帝以安东将军镇建业。时岁、镇星、辰、太白四星聚于牛、女之间，常裴回进退。愍帝建兴4年，晋陵武进人陈龙在田中得铜铎五枚，柄口皆有龙虎形；又有将雏鸡雀集其前，皆驱去复还，至于再三；又有鹅三四头，高飞且鸣，周回东西，昼夜不下，如此者六七日。会稽剡县陈清又于井中得栈钟，长7寸2分，口径4寸，其器虽小，形制甚精，上有古文书18字，其四字可识，云：“会稽徽命。”豫章有大樟树，大35围，枯死积久，永嘉中，忽更荣茂。景纯并言是元帝中兴之应。初，武帝太康3年，建邺有寇，余姚人伍振筮之，曰：“寇已灭矣。38年，扬州有天子。”至元帝即天位，果38年。先是，宣帝有宠将牛金，屡有功，宣帝作两口榼，一口盛毒酒，一口盛善酒，自饮善酒，毒酒与金，金饮之即毙。景帝曰：“金名将，可大用，云何害之？”宣帝曰：“汝忘石瑞，马后有牛乎？”元帝母夏侯妃与琅邪国小史姓牛私通，而生元帝。愍帝之立也，改毗陵为晋陵，时元帝始霸江、扬，而戎狄称制，西都微弱。干宝以为晋将灭于西而兴于东之符也。PG 526。宋武帝居在丹徒，始生之夜，有神光照室；其夕，甘露降于墓树。皇考以高祖生有奇异，名为奇奴。皇妣既殂，养于舅氏，改为寄奴焉。少时诞节嗜酒，自京都还，息于逆旅。逆旅妪曰：“室内有酒，自入取之。”帝入室，饮于盎侧，醉卧地。时司徒王谧有门生居在丹徒，还家，亦至此逆旅。逆旅妪曰：“刘郎在室内，可入共饮酒。”此门生入室，惊出谓妪曰：“室内那得此异物？”妪遽入之，见帝已觉矣。妪密问：“向何所见？”门生曰：“见有一物，五彩如蛟龙，非刘郎。”门生还以白谧，谧戒使勿言，而与结厚。帝尝行至下邳，遇一沙门，沙门曰：“江表寻当丧乱，拯之必君也。”帝患手创积年，沙门出怀中黄散一裹与帝曰：“此创难治，非此药不能瘳也。”倏忽不见沙门所在。以散傅创即愈。余散帝宝录之，后征伐屡被伤，通中者数矣，以散傅之，无不立愈。自少至长，目中常见二龙在前，始尚小，及贵转大。晋陵人车薮善相人，相帝曰：“君贵不可言，愿无相忘。”晋安帝义熙初，帝始康晋乱，而兴霸业焉。庐江霍山常有钟声12。帝将征关、洛，霍山崩，有六钟出，制度精奇，上有古文书160字。冀州有沙门法称将死，语其弟子普严曰：“嵩皇神告我云，江东有刘将军，是汉家苗裔，当受天命。吾以32璧，镇金一饼，与将军为信。32璧者，刘氏卜世之数也。”普严以告同学法义。法义以13年7月，于嵩高庙石坛下得玉璧32枚，黄金一饼。汉中城固县水际，忽有雷声，俄而岸崩，得铜钟12枚。又巩县民宋耀得嘉禾九穗。后2年而受晋禅。孔子《河洛谶》曰：“二口建戈不能方，两金相刻发神锋，空穴无主奇入中，女子独立又为双。”二口建戈，刘字也。晋氏金行，刘姓又有金，故曰两金相刻。空穴无主奇入中，为寄字。女子独立又为双，PG 527。奴字。晋既禅宋，太史令骆达奏陈天文符谶曰：“去义熙元年，至元熙元年10月，太白星昼见经天凡七。占曰：‘天下革民更王，异姓兴。’义熙元年至元熙元年11月朔，日有蚀之凡四，皆蚀从上始，臣民失君之象也。义熙11年5月3日，彗星出天市，其芒扫帝坐。天市在房、心之北，宋之分野。得彗柄者兴，此除旧布新之征。义熙7年7月25日，五虹见于东方。占曰：“五虹见，天子黜，圣人出。”义熙7年8月11日，新天子气见东南。12年，北定中原，崇进宋公。岁星裴回房、心之间，大火，宋之分野。与武王克殷同，得岁星之分者应王也。11年以来至元熙元年，月行失道，恒北入太微中。占：“月入太微廷，王入为主。”13年10月，镇星入太微，积留70余日，到14年8月10日，又入太微不去，到元熙元年，积200余日。占：“镇星守太微，亡君之戎。有立王，有徙王。”14年5月17日，茀星出北斗魁中。占曰：“星茀北斗中，圣人受命。”14年7月29日，彗星出太微中，彗柄起上相星下，芒尾渐长至10余丈，进扫北斗及紫微中。占曰：“彗星出太微，社稷亡，天下易政。入北斗，帝宫空。”一占：“天下得召人。”召人，圣主也。一曰：“彗孛紫微，天下易主。”14年10月1日，荧惑从入太微钩己，至元年4月27日，从端门出积尸，留206日，绕镇星。荧惑与填星钩己天廷，天下更纪。14年12月，岁、太白、辰裴回居斗、牛之间经旬。斗、牛，历数之起。占曰：“三星合，是谓改立。”元熙元年12月24日，四黑龙登天。《易传》曰：“冬龙见，天子亡社稷，大人应天命之符。”《金雌诗》云：“大火有心水抱之，悠悠百年是其时。”火，宋之分野。水，宋之德也。《金雌诗》又曰：“云出而两渐欲举，短如之何乃相岨，交哉乱也当何所，唯有 PG 528 隐岩殖禾黍，西南之朋困桓父。”两云，“玄”字也。短者，云胙短也。岩隐不见，唯应见谷，殖禾谷边，则圣讳炳明也。《易》曰：“西南得朋。”故能困桓父也。刘向谶曰：“上五尽寄致太平，草付合成集群英。”前句则陛下小讳，后句则太子讳也。11年5月，西明门地陷，水涌出，毁门扉阈。西者，金乡之门，为水所毁，此金德将衰，水德方兴之象也。太兴中，民于井中得栈钟，上有古文18字，晋自宣帝至今，数满18传。义熙8年，太社生桑，尤著明者也。夫六，亢位也。汉建安25年，196年而禅魏。魏自黄初至咸熙2年，46年而禅晋。晋自泰始至今元熙2年，156年。三代数穷，咸以6年。少帝即位，景平3年4月，有五色云见西方。时文帝为荆州刺史，镇江陵，寻即大位。文帝元嘉中，谣言钱塘当出天子，乃于钱塘置戍军以防之。其后，孝武帝即大位于新亭寺之禅堂。“禅”之与“钱”，音相近也。太宗为徐州刺史，出镇彭城，昭太后赐以大珠鹿卢剑，此剑是御服，占者以为嘉祥。前废帝永光初，又讹言湘州出天子，幼主欲南幸湘川以厌之，既而湘东王即尊位，是为明帝。史臣谨案，冀州道人法称所云玉璧32枚，宋氏卜世之数者，盖卜年之数也。谓卜世者，谬其言耳。32者，二30，则60矣。宋氏受命至于禅齐，凡60年云。PG 529。志第18。符瑞中。麒麟者，仁兽也。牡曰麒，牝曰麟。不刳胎剖卵则至。麇身而牛尾，狼项而一角，黄色而马足。含仁而戴义，音中钟吕，步中规矩，不践生虫，不折生草，不食不义，不饮洿池，不入坑阱，不行罗网。明王动静有仪则见。牡鸣曰逝圣，牝鸣曰归和，春鸣曰扶幼，夏鸣曰养绥。汉武帝元狩元年10月，行幸雍，祠五畤，获白麟。汉武帝太始2年3月，获白麟。汉章帝元和2年以来，至章和元年，凡3年，麒麟51见郡国。汉安帝延光3年7月，麒麟见颍川阳翟。延光3年8月戊子，麒麟见颍川阳翟。延光4年正月壬午，麒麟见东郡濮阳。汉献帝延康元年，麒麟10见郡国。吴孙权赤乌元年8月，武昌言麒麟见。又白麟见建业。晋武帝泰始元年12月，麒麟见南郡枝江。晋武帝咸宁5年2月甲午，白麟见平原鬲县。咸宁5年9月甲午，麒麟见河南阳城。晋武帝太康元年4月，白麟见顿丘。晋愍帝建兴2年9月丙戌，麒麟见襄平，州刺史崔毖以闻。晋元帝太兴元年正月戊子，麒麟见豫章。晋成帝咸和8年5月己巳，麒麟见辽东。凤凰者，仁鸟也。不刳胎剖卵则至。或翔或集。雄曰凤，雌曰凰。蛇头燕颔，龟背鳖腹，鹤颈鸡喙，鸿前鱼尾，青首骈翼，鹭立而鸳鸯思。首戴德而背负仁，项荷义而膺抱信，足履 PG 530 正而尾系武。小音中钟，大音中鼓。延颈奋翼，五光备举。兴八风，降时雨。食有节，饮有仪，往有文，来有嘉，游必择地，饮不妄下。其鸣，雄曰节节，雌曰足足。晨鸣曰发明，昼鸣曰上朔，夕鸣曰归昌，昏鸣曰固常，夜鸣曰保长。其乐也，徘徘徊徊，雍雍喈喈。唯凤凰为能究万物，通天祉，象百状，达王道，率五音，成九德，备文武，正下国。故得凤之象，一则过之，二则翔之，三则集之，四则春秋居之，五则终身居之。汉昭帝始元3年10月，凤凰集东海，遣使祠其处。汉宣帝本始元年5月，凤凰集胶东。本始4年5月，凤凰集北海。汉宣帝地节2年4月，凤凰集鲁，群鸟从之。汉宣帝元康元年3月，凤凰集泰山、陈留。元康4年，南郡获威凤。汉宣帝神雀2年2月，凤凰集京师，群鸟从之以万数。神雀4年春，凤凰集京师。神雀4年10月，凤凰11集杜陵。神雀4年12月，凤凰集上林。汉宣帝甘露3年2月，凤凰集新蔡，群鸟四面行列，皆向凤凰立，以万数。汉光武建武17年10月，凤凰五，高8、9尺，毛羽五彩，集颍川郡，群鸟并从行列，盖地数顷，留17日乃去。汉章帝元和2年以来，至章和元年，凡3年，凤凰139见郡国。汉安帝延光3年2月，车驾东巡。其月戊子，凤凰集济南台县丞霍收舍树上，赐台长嶷帛15匹，收20匹，尉半之，吏卒人3匹；凤凰所过亭部，无出今年田租；赐男子爵人2级。延光3年10月壬午，凤凰集京兆新丰西界槐树。汉桓帝建和元年11月，凤凰见济阴己氏。汉灵帝光和4年秋，五色大鸟见新城，群鸟随之，民皆谓之凤凰。汉献帝延康元年8月，石邑，PG 531，县言凤凰集。又郡国13言凤凰见。吴孙权黄武5年7月，苍梧言凤凰见。孙权黄龙元年4月，夏口、武昌并言凤凰见。吴孙亮建兴2年11月，大鸟五见于春申。吴孙皓建衡4年正月，西苑言凤凰集。晋武帝泰始元年12月，凤凰见上党高都。泰始元年12月，凤凰二见河南山阳。泰始元年12月，凤凰三见冯翊下邽。晋穆帝升平4年2月辛亥，凤凰将九子见郧乡之丰城。12月甲子，又见丰城，众鸟随从。升平5年4月己未，凤凰集沔北，至于辛酉，百姓聚观之。宋武帝永初元年7月戊戌，凤凰见会稽山阴。文帝元嘉14年3月丙申，大鸟二集秣陵民王顗园中李树上，大如孔雀，头足小高，毛羽鲜明，文采五色，声音谐从，众鸟如山鸡者随之，如行30步顷，东南飞去。扬州刺史彭城王义康以闻。改鸟所集永昌里曰凤凰里。孝武帝孝建元年正月庚申，凤凰见丹徒簪贤亭，双鹄为引，众鸟陪从。征虏将军武昌王浑以闻。神鸟者，赤神之精也，知音声清浊和调者也。虽赤色而备五采，鸡身，鸣中五音，肃肃雍雍。喜则鸣舞，乐处幽隐。风俗从则至。汉宣帝五凤3年3月辛丑，神鸟集长乐宫东阙树上，又飞下地，五采炳发，留10余刻。汉章帝元和中，神鸟见郡国。黄龙者，四龙之长也。不漉池而渔，德至渊泉，则黄龙游于池。能高能下，能细能大，能幽能冥，能短能长，乍存乍亡。赤龙、河图者，地之符也。王者德至渊泉，则河出龙图。汉惠帝2年正月癸酉，两龙见兰陵人家井中。汉文帝15年春，黄龙见成纪。汉宣帝甘露元年4月，黄龙见新丰。汉成帝鸿嘉元年冬，黄龙见真定。汉成帝永始2年2月癸未，黄龙见东莱。汉光武建武12年6月，黄龙见东阿。PG 532。汉章帝元和2年以来，至章和元年，凡3年，黄龙44见郡国。元和中，青龙见郡国。元和中，白龙见郡国。汉安帝延光元年8月辛卯，黄龙见九真。延光3年9月辛亥，黄龙见济南历城。延光3年12月乙未，黄龙见琅邪诸县。延光4年正月壬午，黄龙二见东郡濮阳。汉桓帝建和元年2月，黄龙见沛国谯。汉桓帝元嘉2年8月，黄龙见济阴句阳，又见金城允街。汉桓帝永光元年8月，黄龙见巴郡。汉献帝延康元年3月，黄龙见谯。又郡国13言黄龙见。魏明帝青龙元年正月甲申，青龙见郏之摩陂井。帝亲与群臣共观之，既而诏书工图写，龙潜而不见。魏明帝景初元年2月壬辰，山茌县言黄龙见。魏少帝正元元年10月戊戌，黄龙见邺井中。魏少帝甘露元年正月辛丑，青龙见轵县井中凡二。甘露元年6月，青龙见元城县界井中。甘露2年2月，青龙见温县井中。甘露3年8月甲戌，黄龙、青龙仍见顿丘、冠军、阳夏县井中。甘露4年正月，黄龙二见宁陵县井中。魏元帝景元元年12月甲申，黄龙见莘县井中。景元3年2月，青龙见轵县井中。刘备未即位前，黄龙见武阳赤水，9日乃去。吴孙权黄武元年3月，鄱阳言黄龙见。吴孙权黄龙元年4月，夏口、武昌并言黄龙见，权因此改元。作黄龙牙，常在军中，进退视其所向，命胡综为赋。吴孙权赤乌5年3月，海盐县言黄龙见县井中二。赤乌11年，云阳言黄龙见。黄龙二又见武陵吴寿，光色炫耀。吴孙休永安4年9月，布山言白龙见。永安5年7月，始新言黄龙见。永安6年4月，泉陵言黄龙见。晋武帝泰始元年12月，青龙二见济阴定陶。泰始元年十，PG533，二月，青龙见魏郡汤阴。泰始元年12月，黄龙见河南洛阳洛滨。泰始元年12月，白龙二见太原祁。泰始2年7月壬午，黄龙见巴西阆中。泰始3年4月戊午，有司奏：“张掖太守焦胜言，氐池县大柳谷口青龙见。”晋武帝咸宁2年6月丙申，白龙二见于新兴九原居民井中。咸宁2年10月庚午，黄龙二见于汉嘉灵关。咸宁2年11月癸巳，白龙二见须度支部。咸宁5年11月甲寅，青龙见京兆霸城。晋武帝太康元年8月，白龙三见于永昌。太康3年闰4月己丑，白龙二见济南历城。太康5年正月癸卯，青龙二见武库井中，帝亲往观之。太康6年9月，白龙见京兆阴盘。太康9年12月戊申，青龙一见鲁国公丘居民井中。晋惠帝元康7年3月己酉朔，成皋县狱有龙升天。